དེ་བཞིན་ནང་ཆོས་ངོ་སྤྲོད་ཚོགས་པའི་ཕྱོགས་ནས་ལ་དེ་ནས་ནང་ཆོས་ངོ་སྤྲོད་ད་དེ་རིང་ད་ལོའི་ད་དང་ཤོག་ཅོག་ཟེར་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་འོ་དེ་ལ་དེ་ནས་ནང་ཆོས་ངོ་སྤྲོད་གནང་དུ་བསྐྱོད་ད་གང་དེ་ནས་མཁན་པོ་ཕུར་བུ་ཚེ་རིང་ལ་དེ་ནས་བ་ལིང་ཚའོ་བཅས་ཀྱི་ལོ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཟང་སོང་ཞུ་ན་ཡིན། འཇུ་ལེ། དེ་རོ་དེ་ནང་བཞིན་དེ་ནས་བསྐྱོད་ད་གང་མི་མང་རྒན་ཆུན་ལིང་ལ་འཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། དེ་ནས་ད་དེ་རིང་གི་ནང་ཆོས་ངོ་སྤྲོད་ཀྱི་དེ་ནས་བརྗོད་གཞི་ཟེར་ན་འདྲ། ཊོ་པིག་ཟེར་ན། བི་ཤེ་ཟེར་ན། ད་གཞི་བོ་ཏི་ཀ་ལ་བརྗོད་གཞི་ཟེར། དེ་རིང་ཅིའི་སྐོར་དུ་གསུང་བ་ཡིན་པ་ཟེར་ན་དེ་ནས་སྐྱབས་འགྲོ་སེམས་བསྐྱེད་རང་དེ་ནས་ཚད་མེད་བཞིའི་སྐོར་ལ་གསུང་བ་ཡིན། དེ་ནས་བ་རྒྱ་མང་ཆེ་རྒྱུ་ཡོད་པ་ཅིག་སྐྱབས་འགྲོ་སྐྱོར་རན་ཁ་ཚ་ཡོག་མོ་ཅིག་སྐྱབས་འགྲོ་གཏོང་མཁན་ཡོག་ལ། སྐྱབས་འགྲོ་གཏོང་ཡོག་ན། སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་ཚོགས་རྣམས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག་ཟེར་མི་དེ་ཞིག་དེ་སྐྱབས་འགྲོ་ཡིན་ནི། དེ་ནས་བ་རྒྱ་མི་སྐྱོར་རན་སུ་ཡང་མེད་ཀ་ད་དགོན་པའི་ནང་ཡོང་དང་གང་པོ་སྐྱབས་འགྲོ་སྐྱོར་ར་ཡིན་ནི་ཡིན་ན། ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནས་འོ་དེ་དོན་དག་དེ་མི་རྣམ་པ་དེ་ཡག་པོ་བྱེད་ཀྱི་རེད། ཧ་གོ་བར་པ་ཤེས་པར་པ་ཟེར་ཟིན་ཡང་བ་རྒྱ་ལ་ག་བ་ཡོང་བ་ན་བསམ་བློ་བཏང་བྱས་ཡིན་ན། དེ་ནས་བ་རྒྱ་གཏན་འཇགས་ལ་བ་རྒྱ་རང་རང་སོ་སོའི་ཁང་པ་རུ་ཁ་འདོན་དང་དེ་གཏན་འཇགས་ལ་སྐྱོར་རན་སོང་ལ། དེ་ནས་ཁ་འདོན་ནུ་མོ་ལ་གཙོ་ཡིན་མ་ནི་སྐྱབས་འགྲོ་འདྲ། དེ་ནས་སྐྱབས་འགྲོ་དེ་སྐྱབས་འགྲོའི་སྐོར་ལ་དེ་རིང་ཁོང་འགྲེལ་བ་གནང་ན་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་འོ་དེ་ནང་བཞིན་དེ་འོ་དེའི་འགབ་ལ་དེ་ནས་བ་རྒྱ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བདེ་བ་དང་བདེ་བའི་རྒྱུ་དང་ལྡན་པར་གྱུར་ཅིག་ཟེར་སྐྱོར་མི་དེ་ཞིག་འོ་དེ་དེ་ཅི་ཡིན་པ་སང་ཚད་མེད་བཞི་ཡིན་ནི། དེ་ནས་ཚད་མེད་བཞི་རང་དེ་ནས་སྐྱབས་འགྲོའི་སྐོར་ལ་དེ་རིང་ཁོང་ཡིད་དུ་བ་རྒྱ་ལ་གསུང་ཆོས་གནང་ན་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་ཉག་ཅིག་ལ་ད་ངོ་ཞུ་བ་གཅིག་ཅི་ཡིན་ཟེར་ན། དེ་ནས་དེ་རིང་གི་རྟིང་ཤོག་ལ་ད་དྲི་བ་དྲིས་ལན་དེ། དེ་ནས་ཁོ་རང་འོ་ཡིག་གི་དེ་རིང་གི་འོ་ཡིག་ཊོ་པིག་ཁོ་རང་ལྟར་རུ་ཡིན། དེ་ནས་ཡོང་ཕང་བོ་དྲིས་ན་ནི་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ་ཟེར་སྐྱབས་འགྲོ་བྱས། དེ་ནས་ཚད་མེད་བཞིའི་སྐོར་ལ། ད་འོ་དེ་དེ་ཅི་ཕི་ལ་ཞུ་ཡིན་ཟེར་ན་དེ་ནས་དང་མ་གཏོགས་པ་ནས་བ་རྒྱ་དེ་ནས་ཁོང་དང་ཤོག་འགོ་བཙུགས་ནས་པ་ལ་དེ་ནས་མི་རྣམ་པ་དེ་བ་རྒྱ་ཡག་པོ་བྱེད་ཉན་ག་ཡི་ད་དེ་རིང་ང་རྒྱ་དྲི་བ་ཞིག་བཏང་ན། དེ་ནས་འོ་ཡིག་ནང་ལ་མ་ནི་དྲི་བ་བཏང་ཉན་ན་མེད་ག་འོ་ཡིག་རང་འབྲེལ་བ་ཡོད་ག་འཇི་མ་ནི་བ་རྒྱ་དྲི་བ་བཏང་ཉན་ན་མེད་ག་ཟེར་འདུག་དེ་ནས་བ་རྒྱ་མི་རྣམ་པ་དེ་ཏན་ཏན་ཡག་པོ་བྱེད་ཉན་ག་ཡི། འོ་དེ་ཕི་ལ་དེ་འདི་དེ་ཞིག་བ་རྒྱ་ད། ཅི་ཟེར་ན་ནང་ཆོས་ངོ་སྤྲོད་ད་བ་རྒྱ་ད་སང་ལོ་དགུ་མོ་ཙི་ཙི་མིན་ད་གསུམ་པ་བཞི་པ་བྱུང་ནས་ཡིན་ན། དེ་ནི་ཙི་ཙི་བ་རྒྱ་ཡར་རྒྱས་ཆགས་པ་ཞུས་ན། ཡར་རྒྱས་ཆགས་པ་ཞུ་འོ་དེ་ཕི་ལ་དེ་ནས་མི་རྣམ་པ་དེ་ཡག་པོ་ཅིག་ཉན་སོང་ན་དེ་ནས་དྲི་བ་འོ་དེ་ནང་ནས་ཡོང་ང་ནས། དེ་ནས་འོ་དེ་ཕི་ལ་དེ་ནས་ཉོ་ཅི་ལ་དང་ཤོར་བ་ལ་འོ་དུས་ཙི་ཙི་ཞུ་ཉིན་འཇོག་སེ་བྱུང་ང་ནས། དེ་ནས། ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག་སངས་རྒྱས་ བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག་ཐམས་ཅད་བདེ་བ་དང་ རྒྱུ་དང་ལྡན་པར་གྱུར་ཅིག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སྡུག་བསྔལ་དང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱུ་དང་བྲལ་བར་གྱུར་ཅིག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སྡུག་བསྔལ་མེད་པའི་བདེ་བ་དང་མི་འབྲལ་བར་གྱུར་ཅིག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཉེ་རིང་ཆགས་སྡང་དང་བྲལ་བའི་བཏང་སྙོམས་ལ་གནས་པར་གྱུར་ཅིག་སེམས་ཅན་ཐམས་ ཅད་བདེ་བ་དང་བདེ་བའི་རྒྱུ་དང་ལྡན་པར་གྱུར་ཅིག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སྡུག་བསྔལ་དང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱུ་དང་བྲལ་བར་གྱུར་ཅིག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སྡུག་བསྔལ་མེད་པའི་བདེ་བ་དང་མི་འབྲལ་བར་གྱུར་ཅིག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཉེ་རིང་ཆགས་སྡང་གཉིས་དང་བྲལ་བའི་བཏང་སྙོམས་ལ་གནས་པར་གྱུར་ཅིག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བདེ་བ་ དང་བདེ་བའི་རྒྱུ་དང་ལྡན་པར་གྱུར་ཅིག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སྡུག་བསྔལ་དང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱུ་དང་བྲལ་བར་གྱུར་ཅིག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སྡུག་བསྔལ་མེད་པའི་བདེ་བ་དང་མི་འབྲལ་བར་གྱུར་ཅིག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཉེ་རིང་ཆགས་སྡང་གཉིས་དང་བྲལ་བའི་བཏང་སྙོམས་ལ་གནས་པར་གྱུར་ཅིག་དེ་ནས་ད་དེ་རིང་དང་པོ་ལ་ཉོ་དག་པོ་ལ་ནི་འཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཟེར་ནས་ཞུ་ན་དང་། དེ་ནས་ད་དེ་རིང་གི་བ་གི་ད་ནང་ཆོས་ངོ་སྤྲོད་ཊོ་པིག་དེ། ཊོ་པིག་ཟེར་ན་ད་བ་གི་བརྗོད་བྱ་དེ། བརྗོད་གཞི་དེ་སྐྱབས་འགྲོ། ཡིན་ན་སྐྱབས་འགྲོ་ཟེར་དུས་དེ་ནི་ཧིན་དི་ལ་ शरण गमन ཟེར་བ་ཡིན་ན། शरण गमन། ནི་ཨིང་ལིཤ་ལ་རེ་ཕིའུ་ཇི་ཟེར་མི་འདུག Buddhist refugees ཅེས། དེ་ནི་ཝི་ཡི་འུ་ཅག་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་སྐྱབས་འགྲོ་ཟེར་མཁན་དེ་ཡང་ཚོད་མེད་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཞིག་མི་ནང་པ་དེ་ཨིམ་པོར་ཊན་ཅིག་ཡིན་གྱི་འདུག་ད་བ་གི་དུས་རྒྱུན་ནང་པ་ཡིན་ཟེར་ཟེར་ཞེས། དེ་ནི་ནང་པ་ཡིན་མིན་ཟེར་མཁན་གྱི་ས་མཚམས་ཟེར་ད་བོར་ཌར་ཧྲོ་པ་ཞིག་དེ་ནི་ཝི་ནི་སྐྱབས་འགྲོ་ཡོད་མེད་ཀྱི་སྒོ་ནས་ཨ་ནི་བོ་ཡིན་གྱི་འདུག་དེ་ནི་སྐྱབས་འགྲོ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་སོང་བ་ཡིན་ན། དེ་ནི་མི་དེ་ནང་པ་དང་། ཨ་ནི་དཀོན་མཆོག་གསུམ་དེ་སྐྱབས་སུ་མ་འགྲོ་སོང་བ་ཡིན་ན། དེ་ནི་མི་དེ་ནང་པ་མ་ཡིན་པ་ཟེར་ནས། དེ་ནི་བ་རྒྱ་ད་དུས་རྒྱུན་དཔེ་ཆ་ནང་རྒྱ་རང་དེ་ནི་ཡོངས་གྲགས་ལ་དེ་ནི་བ་རྒྱ་ཅིག་ནང་པ་ཡིན་མིན་ཟེར་མཁན་དེ། དེ་ནི་ཅིག་ནང་པའི་ཨ་ཕ་ཨ་མ་དང་ནང་པའི་ལུང་པ་ཅིག་ཏུ་སྐྱེ་བ་ཙམ་གྱི་སྒོ་ནས་ནང་པ་ཆགས་མ་ཟེར། དེ་ནི་ནང་པ་ཡིན་ན་དེ་ནི་གཙུག་ཤེས་ག་ཟུག་གྲུབ་པ་ཞིག་དགོས་ཞུ་བ་ཟེར་ན། དེ་ནི་བྱུང་ན་རབ་བྱུང་ན་དེ་ནི་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་ཤེས་ནས་ཨ་ནི་ཁོ་རང་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་དགོས་ཞུ། ད་སྐྱབས་འགྲོ་ཟེར་མཁན་དེ་ཡང་ཁོ་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་བསམ་བློ་བཏང་བ་ཡིན་ན་མི་ནང་པ་དེ་སྐྱབས་འགྲོ་གི་མི་ནིང་དེ་ deep། སྐྱབས་འགྲོ་གཅིག་པུའི་ནང་ལོགས་ལ་འུ་ཅག་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་ད་ཅིག་མདོ་དང་སྔགས་དང་པུ་ར་ཁོ་རང་བསྡུས་ཏེ་ཅོག་སེ་ཞིག་ཡིན་གྱི་འདུག་ད་བ་རྒྱ་ད་ཁ་ན་གི་སྐྱབས་འགྲོ་ཟེར་བཤད་ཧ་དེ། དེ་ནི་སྐྱབས་འགྲོ་གི་མི་ནིང་ मतलब སྐྱབས་སུ་འགྲོ་ཟེར་ན་དེ་ནི་ཅི་ཟེར་ཡིན་གྱི་འདུག་པ་ཟེར་ཏེ། ད་སྐྱབས་འགྲོ་ཟེར་མཁན་དེ་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་ཁོ་ཆོས་ཚིག་ཡིན་ནོ་ཡིན་གྱི། ཁོ་མི་ནང་པ་དེ་ technological term ཟེར་མི་འདུག་ཅི། ཁོ་རང་ཆོས་ཀྱི་ཚིག་ཡིན་དུས་དེ་ནི་བ་རྒྱ་གོ་གཞི་ནི་མང་པོ་ཞིག་གོ་དེ་ནི་ཁ་ནས་མང་པོ་ཞིག་སྐྱོར། ཨ་སི་ལི་ཁོ་རང་བ་རྒྱ་མི་ནིང་རང་རང་སོ་སོ་གི་སེམས་ནང་ལ་དེ་ནི་སྐྱབས་འགྲོ་གི་བསམ་བློ་སྐྱེ་ཟེར་ན་ག་ཟུག་གྲུབ་པ་སྐྱེ་དགོས་དེ་ནི་ཡིན་ཟེར་ཏེ། ད་འོ་དེ་ཉུ་སེ་ཀོན་ཕིའུ་ཞན་ཅོག་སེ་ཆགས་དེ་གན་ཅོག་སེ་ཡོང་མི་འདུག་ཅེ་ན། འོ་དེ་བི་ལ་དེ་ནི་དེ་རིང་སྐྱབས་འགྲོ་སྐོར་ལ་ཉུ་སེ་ཞིག་ཞུ་ན་བསམ་བྱུང་། དེ་ནས་ད་དུས་རྒྱུན་ནེམ་ནུབ་རྒྱལ་སྲིད་གོང་དུ་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་ཡིན་ནོ། སྐྱབས་འགྲོ་དེ་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི། ད་ཝི་ཚིག་རྐང་ད་ཤི་ལོག་གཅིག་ཡོད་གོ། ཤི་ལོག་གཅིག་ནང་ལ་དེ་ནི་ཚིག་རྐང་དང་པོ་ཉོག་གི་དེ་ནི་སྐྱབས་འགྲོ་དང་། ཨ་ནི་བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག་ཟེར་ནས། ཚིག་རྐང་ཕྱི་མ་ཉོག་གི་དེ་ནི་སེམས་བསྐྱེད་ཟེར་ད། སྐྱབས་འགྲོ་དང་སེམས་བསྐྱེད་ཉོག་ནང་ལོགས་ལ་ཕལ་ཆེར་མ་འདུས་པའི་དེ་ནི་འུ་ཅག་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་མེད་མཁན་ཅོག་སེ་ཞིག་ད་ཁོ་རང་འོ་དམ་ deep ཅོག་སེ་ཡོད་མཁན་ཅིག་འདུག་ཡིན་ཅེ། ད་དེ་རིང་བ་རྒྱ་ཝི་སྐྱབས་འགྲོ་དང་སེམས་བསྐྱེད་སྐོར་ལ་ཉུ་སེ་ཞུ་ན་ཅེ། དེ་ནས་མ་ཞུས་སྔོན་ལ་དེ་ནས་སྐྱབས་འགྲོ་ཟེར་མཁན་དེ། ད་སྐྱབས་འགྲོ་གི་རྒྱུ། སྐྱབས་འགྲོ་ཟེར་མཁན་དེ་བ་རྒྱ་གི་སེམས་ནང་ལ་བཙུགས་སུ་ཡོང་བ་པ། སྐྱབས་འགྲོ་གི་རྒྱུ་ཅི་ནུ་བས་ན་སྐྱབས་འགྲོ་གི་ཀ་རན། मतलब ཨ་ནི་སྐྱབས་འགྲོ་ཟེར་མཁན་དེ་ कैसे उत्पन्न होता है हमारे मन में, है ना། སྐྱབས་འགྲོ་གི་ཨ་ནི་ཁོ་རང་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་བའི་སྐྱབས་འགྲོ་དེ་བཙུགས་སུ་སྐྱེ་བ། གཅིག་བྱས་སྐྱབས་འགྲོ་གི་རྒྱུ་སྐོར་ལ་བྱས། ཨ་ནི་སྐྱབས་འགྲོ་ཁོ་རང་གི་ངོ་བོ་བྱས། དེ་ནི་སྐྱབས་འགྲོ་ལ་དེ་ནི་དུ་རང་ཉུ་སེ་བ་རྒྱ་ deep ལྟར་བུ་སོང་ན། deep སློབ་སྦྱོང་བེད་དུ་བུ་སོང་ན། ཨ་ནི་ཕྱི་ཡི་སྐྱབས་འགྲོ་དང་ནང་གི་སྐྱབས་འགྲོ་ཟེར་ནས་ཡོང་དོ། ད་འུ་ཡང་ཤེས་ཤེས་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཅོག་སེ་ཆགས་དེ་ག་ཡིན་གྱི་འདུག་ཕྱི་ཡི་སྐྱབས་འགྲོ་དང་ནང་གི་སྐྱབས་འགྲོ། ཕྱིའི་སྐྱབས་འགྲོ་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནི་ཅིག་དཀོན་མཆོག་གསུམ་པོ་དེ་སངས་རྒྱས་དང་ཆོས་དང་དགེ་འདུན་ཟེར་མཁན་དེ་རང་རང་སོ་སོ་ལས་ནེམ་ अलग से། སངས་རྒྱས་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནི་ཡང་བ་རྒྱ་ད་སང་ཧིན་དུ་དང་ Christianity དང་མུས་ལིམ་དང་ཁོ་རྒྱ་གི་ད་སང་ explanation ཟོན་གཅིག་པ། དཀོན་མཆོག་ཟེར་མཁན་དེ་ཅིག་ ऊपरवाला བཏང་ན་ཡོད་ཀ། ཨ་ནི་ཁོ་ར་བ་འཇིག་རྟེན་དག་པོ་བཟོན། འཇིག་རྟེན་དག་པོ་བཀོད་མཁན་འུ་ཐུ་གྲུབ་པ་ཞིག་ཡོད་ཀ་ཟེར་ནས་འུ་ཅག་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་ཆོས་ནང་ལ་ཁོ་རང་དིང་ཟེར་ནས་བཤད་དེ་མི་འདུག་ལྟར་བུ་སོང་ན། ཨ་ནི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་དང་པོ་ཁོ་རང་ཆོས་གསུངས་ཟིན་ན་བ་རྒྱ་ལ་དེ་ནས་དགེ་སློང་དག་གམ་མཁས་རྣམས་ཀྱིས། བསྲེག་བཅད་བརྡར་བའི་གསེར་བཞིན་དུ། ལེགས་པར་བརྟགས་ལ་ང་ཡི་བཀའ། བླང་བར་བྱ་བའི་གུས་ཕྱིར་མིན་ཟེར་ནས། ཨ་ནི་དགེ་སློང་རྒྱ་དང་ཡང་ན་བླ་མ་ཇོ་མོ་རྒྱ་དང་དེ་ནས་མི་མཁས་པ་རྒྱ་དག་པོ་ལ་དེ་ནས་ཁོང་གིས་ཅི་གསུངས་འདུག་པ་ཟེར་ན། ལེགས་པར་བརྟགས་ལ་ང་ཡི་བཀའ། བླང་བར་བྱ་བའི་གུས་ཕྱིར་མིན་ཟེར། དེ་ནི་ང་རང་གིས་གང་ཆོས་བཤད་པའི་དེ་ལ་ཁྱོད་རང་ཚོ་གི་ཉོ་ཆར་གྱི་གི་ཨ་ནི་ཁོ་ར་བཙུགས་སུ་འདྲེ་ར་བ་འདྲེ་མི་ར་པ་ཨ་ནི་ཁོ་ར་བསམ་བློ་ཡག་པོ་བཏང་ཅི། अपनी बुद्धि के द्वारा परीक्षा करके एक्सेप्ट करना है འོ་དེ་གསུངས་པ་རེད། मतलब ཨ་ནི་དེ་མ་གཏོགས་ཨ་ནི་ང་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཡིན་ནོ། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གསུངས་པའི་ཆོས་ཡིན་ནོ་ཟེར་ནས་ག་ནས་མེད་དེ་ཁས་ལེན་དགོས་དང་ག་ནས་མེད་དེ་ཉན་དགོས་དིང་ཟེར་ནས་མེད་ཀག་ཟེར་ནས། ད་འུ་ཚོ་གྲུབ་པ་ཕི་རི་ཌམ་དེ་ཕལ་ཆེར་ད་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་ཆོས་ལུགས་མ་གཏོགས་གཞན་པ་ལ་མེད་མཁན་ཅོག་སེ་ཆགས་དེ་ག་ཡིན་ཅི་ཡིན་ཅི། འོ་དམ་བ་རྒྱ་ལ་ཕི་རི་ཌམ་ཅིག་སྟེར་བའི་ཅོག་སེ་ཡོད་ག་ཡིན། དེ་ནས་ཧིན་དུ་གི་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཆོས་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་གཅིག་ཅི་བཤད་ག་པ་ཟེར་ན་ཁོ་རྒྱ་གི་ཨ་སྟིག་དང་ནཱ་སྟིག་ཟེར་འཇོག་པ་ཡང་། ཨ་སྟིག་ཟེར་ན་ जो शिव ཅི་ཟེར་བའི་ད་ཤིབ་དང་ཨ་ནི་ཀྲི་ཤན་དང་བིཤ་ནུ་ तीनों को मतलब དེ་ནས་ भगवान मानने वालों को आस्तिक ཟེར་མི་འདུག་ཅི་ཁོ་རྒྱ། དེ་ནས་འོ་དེ་ཁོ་རྒྱལ་གྱི་དཀོན་མཆོག་གསུམ་འཁྲུལ་པ་ཞིག་ཡིན་ནོ། ད་ཡིན་གྱི་ཏྲི་མུར་ཏིས། ཤིབ་དང་བིཤནུ་དང་དེ་ནས་ད་སང་བྲཧྨ་ཡིན་ནོ། འུའི་བྲཧྨ་གསུམ་པོ་ཁས་མ་ལེན་ན་དེ་ནས་འོ་དེ་མི་ལྟ་བུ་ནཱས་ཏིགས། དེ་ནས་བ་རྒྱལ་ད་སང་བུ་དིསྟ་ཀྱི་བ་རྒྱལ་ཁོ་རྒྱལ་གྱི་ནཱས་ཏིག་ནང་ལོགས་ལ་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་སི་ག་སིག་ཅེ། ཁྱོ་བུ་དིསྟ་ཀྱི་འུའི་བིཤནུ་དང་བྲཧྨ་དང་ཨེ་ནི་ཤིབ་ཇི་རྒྱལ་ལ་ཁས་ལེན་ང་མ་ཨས། ཧེ་ན། དེ་ནས་འུའི་གཅིག་པ་ཞིག་དེ་ནས་ཡང་ད་སང་འོ་དེ་མི་འདུག་པ་ཅིག་ཁྲི་སི་ཊི་ཡ་ནི་ཊི་དང་མུས་ལིམ་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་འོ་དེ་འུའི་གཅིག་པ་ཞིག་ཤེས་ག་ཁོ་རྒྱལ་ གོཌ་ཟེར་གྱི། ཁྲི་སི་ཊི་ཡ་ནི་ཊི་གྱི་ནི་ཡང་མུས་ལིམ་གྱི་ནི་ཡང་ཨལ་ལ་ཟེར་གྱི། འུའི་ཁས་ལེན་མཁན་གྱི་ལ་དེ་ནས་ཡང་ཁྲི་སི་ཊི་ཡ་ནི་ཊི་དང་མུས་ལིམ། ད་འུའི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་ཆོས་ནང་ལོགས་ལ་འུ་ཐུ་འཁྲུལ་པ་གི་ཅིག་ mighty creator ཟེར་ད་ཅིག་མ་ཏི་ལབ་སྲིཤ་ཊི་ཀར་ཏ་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་འཇིག་རྟེན་བཀོད་པ་པོ་ཟེར་གྱི་དིང་སི་ནས་མེ་ཀའི་ཁས་ལེན་ང་མ་བ་རྒྱལ། མ་ཏི་ལབ་བ་རྒྱལ་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་གཞུང་ནང་ལོགས་ལ་ཅི་གསུངས་པ་ཡིན་ནོ་པ་ཟེར་ན། ཨི་ཝན་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཁོང་གིས་ཡང་བ་རྒྱལ་བཟོས་པས་མ་ཡིན། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གསུངས་ཡིན་ནོ། འུ་ཅག་གི་སེམས་ཀྱི་འུ་ཅག་གི་ལས་ཀྱི་དེ་ནི་བ་རྒྱལ་འུའི་ད་སང་ལུང་པ་འདྲ་མི་འདྲ་ལ་སྐྱེས་ན། བྱད་འདྲ་མི་འདྲ་ཡོང་ན། བཟོ་ལྟ་འདྲ་མི་འདྲ་ཡོང་ན། དེ་ནི་ཀ་ལར་འདྲ་མི་འདྲ་ཡོང་ན། འུའི་ད་པོ་དེ་ནི་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཨེ་ནི་ལས་ཟེར་ད་ཀརྨ་གི་ཨ་ནུ་སར་བ་རྒྱལ་ཡོང་བསྡད་ཀྱི་ཡིན་ནོ། འོ་འདུག་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་གསུངས་འདུག་པས། དེ་ནི་འུའི་ཕི་ལ་དེ་ནི་དང་པོ་ད་སྐྱབས་འགྲོ་རེད། ཁྲིད་ཡིན་ད་སྐྱབས་འགྲོ། སྐྱབས་འགྲོ་བཤད་དུས་ཤ་རན་ག་མན་ཟེར་མི་འདུག་པ་ཅི། ཤ་རན་ག་མན་ཟེར་དུས་ད་འདི་མང་དེ་སྐྱབས་འགྲོ་བ་རྒྱལ་གྱི་རྒྱུད་ལ་སྐྱབས་འགྲོ་ཡོང་ན་ཕི་ལ་ཅི་ཡོད་དགོས་ཞུ་འདུག་པ་ཟེར་ན། ཨེག་ཏ་ར་སེ་ད་བ་རྒྱལ་ཆོས་ཀྱི་ཚིག་ཞུ་ན་ངེས་འབྱུང་ཟེར་མི་འདུག་པ། ངེས་འབྱུང་། ད་ངེས་འབྱུང་ཟེར་དེ་ཅི་ཡིན་གྱི་འདུག་པ་ཟེར་ན། ཡིན་གྱི་དེ་ད་ཁོ་རང་ཨ་སི་ལི་འཁོར་བ། བ་རྒྱལ་གྱི་འཁོར་བ་དེ་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རང་བཞིན་ཡིན་པ་ཤེས་གྱི། དེ་ནས་ཁོ་རང་བཙུགས་ཡིན་ན་མིན་ན་ད་འུའི་སྡུག་བསྔལ་ལས་ཐར་ན་ཕི་ལ། མཚམས་མཚམས་ལ་བ་རྒྱལ་ལ་ཕི་ལིང་ཞིག་ཡོད་མེད་པ་ཅི། བ་རྒྱལ་ཚེར་སྣང་འཁྲུལ་པ་ཞིག། རྗེས་སུ་བ་རྒྱལ་ད་ཅུ་ཀུན་ཚེ་ན་མང་ཙེ་ཙེ་མང་ཡོང་ངན་ཅོག་ཟེར་ཞིག། བ་རྒྱལ་ཅུ་ཀུན་ཚེ་ན་རྗེས་སུ་གི་ལུང་པ་གཞན་མ་ཅིག་ལ་རང་སོ་སོའི་ལུང་པ་མ་ད་ལུང་པ་གཞན་མ་ཅིག་ལ་བུད་སོང་བ་ཡིན་ན། ཁོ་རང་ཚོད་མེད་དུ་སྐྱོ་བ་སྐྱེ་ན་ཚེར་སྣང་། མི་སྣང་བ་དེ་ཚེར་སྣང་གི་ཕི་ལིང་ཅིག་ཡོང་མེད་དེ་ཁོ་རང་དིང་སེ་ན་ཁོ་རང་འུའི་ལུང་པ་ལ་བསྡད་སྙིང་མེད་དེ་ཅོག་ཟེར་ཞིག། ད་འུའི་ལུང་པར་ཁོ་རང་ལྟོ་ཆས་ཙམ་ཞིམ་པོ་ཟ་ན། ཆུ་ཙམ་ཞིམ་པོ་ཡོད་ན། མི་ཙམ་ཡག་པོ་ཐུག་བྱུང་ན། འོ་ཡ་དེ་ནས་ཊི་ཝི་དང་དེ་ནས་ཨིན་ཊར་ནེཊ་ཅི་ཡོད་ན་ཁོ་རང་དིང་སེ་ན་ཁོ་རང་ཅིག་བསྡད་སྙིང་མེད་མཁན་བསམ་བློ་འཁྲུལ་པ་ཞིག་ཡོད་མེད་པ་ཞིག། ཚེར་སྣང་འཁྲུལ་པ་ཞིག། ད་འོ་དེ་འཁྲུལ་པ་ཞིག་ཡིན་གྱི་འདུག། ཡིན་གྱི་ངེས་འབྱུང་ཟེར་མཁན་དེ། འདི་མང་དེ་ད་ངེས་འབྱུང་ཟེར་བས། ད་ངེས་འབྱུང་དེ་གང་ནས་སྐྱེ་དགོས་ཞུས་པ་ཟེར་ན། ད་འུ་ཅག་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་ཆོས་ནང་ལོགས་ལ་འཁོར་བ་ནས་སྐྱེ་དགོས་ཞུ་ཟེར་གྱི་འདུག། ད་འཁོར་བ་ཟེར་དེ་དེ་ནས་ཡང་ཅིག་ཕི་དེའི་ལུང་པ་དཔེར་ན་རྗེས་སུ་གི་དཀར་མཛེས་འཁོར་བ་ཡིན་ནོ། སྐྱུར་གླིང་འཁོར་བ་ཡིན་ནོ། ཕི་དེའི་ལུང་པ་ན་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་འདྲི་ཤེས་བཏོན་ན་མེད་ག། ད་འཁོར་བ་ཟེར་མཁན་དེ་ཁོ་རང་བ་རྒྱལ་ད་འཇིག་རྟེན་འཁོར་བ་འདིས་ད་ཡོངས་གྲགས་ལ་ད་བསམ་བློ་མ་བཏང་ན་འུའི་བྱས་ར་ང་ཡོ་ཨི་ལུང་པ་པོ་ར་འཁོར་བ་ཡིན་ནོ་ཟེར་ནས། ད་ཁོ་རང་བསམ་བློ་འདྲི་བཏང་དུ་བུད་སོང་བ་ཡིན་ན། རང་རང་སོ་སོ་གི་དེ་ནས་ཅིག་ནེམ་བ་རྒྱལ་གྱི་རྒྱུད་ལ་དེ་ནས་ཉེ་རིང་ཆགས་སྡང་ཅིག། འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་ཕྲག་དོག་ང་རྒྱལ་ལ་སོགས་པ་གི་དེ་ནས་ཅིག་རང་ཕྱོགས་ལ་དགའ་ན་གཞན་ཕྱོགས་ལ་སྡང་ན། དེ་ནས་ཆགས་སྡང་གི་དབང་གིས་དེ་ནས་ཡང་ཅིག་རྫུན་ཡུ་ན་རྐུ་རྐུ་ན་ཕྲ་མ་བཤད་ན། ད་དེ་དང་དེ་ལ་སོགས་པ་གི་ལས་འདྲ་མི་འདྲ་བསགས། ལས་འདྲ་མི་འདྲ་བསགས་ཅིག། དེ་ནས་ཡང་བ་རྒྱལ་ལ་འུའི་ཟག་བཅས་ཉེར་ལེན་གྱི་ལུས་འདི་ཕུང་པོ་འདི་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་བ་རྒྱལ་འུའི་ཕུང་པོ་འདི་སྐྱེ་བ་ལེན་ཅིག་ཡང་སྡུག་བསྔལ་མང་པོ་ཞིག་མྱོང་ན། ད་བཙུགས་ཡིན་ན་མིན་ན་འུའི་སམ་ས་རིག་ཅག་ཀར་འཇོག་པ་ད། The Wheel of Samsara ཟེར་ནས་ཡང་ཉོན་མོངས་སྐྱེ། ཉོན་མོངས་སྐྱེ་ནས་དེ་ནས་བ་རྒྱལ་གྱི་འོ་དེ་ཉོན་མོངས་དེ་ཐུ་བ་ཡིན་པ་མ་ཤེས། ད་བ་རྒྱལ་གྱི་དེ་ནས་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཉེ་རིང་ཆགས་སྡང་གི་བསམ་བློ་དེ་ཁོ་རང་མི་སྣང་བ་དེ་ཡག་པོ་ཡིན་བསམ་པའི་བསམ་བློ་འཇོག་པ། ང་རང་གི་ལུང་པ་དང་ང་རང་གི་ཕྲུ་གུ་ང་རང་གི་མི་སྐྱེ་ལ་ཁོ་རང་མི་སྐྱེ་དོན་དག་ལ་ང་འཁྲུག་པ་བཏང་མི་བསད་ཅིག་བྱས་ནའང་ང་ཡག་པོ་ཡིན་བསམ་པའི་བསམ་བློ་ཞིག། དེ་ནས་འོ་དེ་ད་ཆགས་པ་འཁྲུལ་པ་ཞིག། དེ་ནས་མི་ཕ་རོལ་པོ་ལ་སྡང་། ཆགས་སྡང་གི་དབང་གིས་དེ་ནས་ལས་བསགས་ཅིག། དེ་ནས་ལས་བསགས་སོང་བ་ཡིན་ན་དེ་ནས་ཁོ་རང་ལས་དེ་གི་སྡིག་པ་དེའི་དབང་གིས་དེ་ནས་ཡང་བ་རྒྱལ་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་ན་འཁྲུལ་པ་ཞིག་ཡོད་མི་འདུག་ཞིག། དེ་འུའི་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཏིར་ཤི་ན། ཀ་རམ། ཨ་ནི་ཡང་སྡུག་བསྔལ། དུཁ། ཏིར་ཤི་ན། ཀ་རམ། སྡུག་བསྔལ། ད་འུའི་ཁོ་རང་ཉོན་མོངས་ག་ཟུག་འཁྲུལ་པ་ལ་སྦྱར་ན་གཅིག་པ་འཁྲུལ་པ་ཞིག་ཆགས་དེ་ག། དེ་ནས་འུའི་ལ་འཁོར་བ། དེ་ནས་འུའི་འཁོར་བ་དེ་དང་ཤོས་ལ་བ་རྒྱལ་སྐྱོན་ཡིན་པ་མ་ཤེས། ད་སང་བ་རྒྱལ་གྱི་རྒྱུད་ལ་ངེས་འབྱུང་ཟེར་མཁན་དེ་ད་རེ་ཟུང་རེ་ཟུང་རེ་ཡོད་ན་ཅི་ཤེས། ད་ཧ་ལམ་གྱི་རྒྱུད་ལ་ངེས་འབྱུང་ཨ་སི་ལི་སྐྱེ་འགྲོ་དེ་མ་ནི་ངེས་འབྱུང་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནས་ཁོ་རང་བ་རྒྱལ་དོད་དོད་ནི་ཅིག་གཞན་འདྲེན་ཅོག་ཟེར་ཞིག། དོད་དེ་ནི་འུའི་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཆོས་བརྒྱད་ལ་མི་སྣང་བ་དེ་ཚོད་མེད་དེ་ཡག་པོ་དང་ཚོད་མེད་དེ་ཨ་ནི་ཡིད་སྨོན་ཤོར་ན་ཚོད་མེད་དེ་མི་སྣང་བ་དེ་ཅིག་ཡག་པོ་ཆགས་སུ་མཐོང་ཅིག། དེ་ནི་ངེས་འབྱུང་ཟེར་དེ་དིང་སེ་ནས་སྐྱེ་ཡིན་གྱི་མི་འདུག། ད་དོད་ད་ངེས་འབྱུང་སྐྱེ་ད་བ་རྒྱ་ན་ཟེར་ན། ཚ་ཟེར་ན། དེ་ནས་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཅིག་གཉེན་ཉེ་རིང་འཁྲུག་པ་དང་རང་རང་སོ་སོ་གི་དགའ་ས་ཉེ་ས་འདྲ་བོ་ཞིག་ནེམ་ན་འགྲོ་བ་ཤི་འགྲོ་བ་སྡུག་འགྲོ་བ་མཐོང་སོང་བ་ཡིན་ན། ཨོ་ད་དངོས་གནས་ཁོ་རང་འགྲིག་ཅིག་འགྲིག་མི་འདུག། ཁོ་རང་གཙོ་ཡིན་ན་མ་ན་ཆོས་ཞིག་བེད་ན་མ་ནི་ཁོ་རང་འགྲིག་ཅིག་མི་འདུག་སེམས་པའི་བསམ་བློ་ཞིག་ནེམ་ཉུང་སེ་ཞིག། འོ་དེ་ཡང་ཁོ་རང་སྐད་ཅིག་མ་རེ་རེ། ད་མང་ན་ཡང་ཅིག་ནེམ་མི་ནཊ་རེ་རེ། ད་ཧ་ལམ་ན་དེ་ནི་དངོས་གནས་ཁོ་རང་ཆོས་ असली བེད་མཁན་གྱི་ལ་དེ་ནི་ནེམ་ 10-15 མི་ནཊ་ཙམ་ཡོང་འགྲོ་ན། དེ་ནི་འུ་ཐུར་པ་གི་ངེས་འབྱུང་ཅིག་ཁོ་རང་ནེམ་འཚེར་སྣང་འཁྲུག་པ་ཞིག་འཁོར་བ་ལ་སྐྱོ་བ་སྐྱེ་ན། དེ་ནི་རང་རང་སོ་སོ་གི अभी मैं जो कुछ भी कर रहा हूँ मतलब राग द्वेष तृष्णा के कारण तो ये गलत है। इसके कारण मुझे दुख झेलना पड़ता है। དེ་ནི་འུ་ཐུར་པ་གི་ནེམ་བའི་ संसार ཟེར་ད་འཁོར་བ། འཁོར་བ་ལ་ངེས་འབྱུང་ཅིག་སྐྱེ་ཐུབ་སོང་བ་ཡིན་ན། དེ་ནི་ངེས་འབྱུང་སྐྱེས་ཀྱི་དེ་ནི་ जैसे कि བ་རྒྱ་ལུང་པ་ཅིག་ལ་ཁོ་རང་ཚོད་མེད་དེ་འཚེར་སྐྱོ་བ་སྐྱེ་སོང་བ་ཡིན་ན་ད་ཅི་བེད་ག་བ། དེ་ནི་ད་ཤོར་འགྲོ་ས་ལུང་པ་ནི་ཁོ་རང་སྐྱིད་པོ་ཡོད་ས་ཅིག་བཙལ་ཡིན། ད་བའི་ལུང་པ་སྐྱིད་པོ་ཡོད་ས་དེ་བཙལ་བར་བྱེད་པ་ལ་དེ་ནི་ जैसे कि བ་རྒྱ་ལ་གའིཌ་འཁྲབ་པ་ཞིག། དེ་ནི་ཁྱོད་རང་བའི་ལུང་པ་ལ་འགྲོ་སོང་བ་ཡིན་ན་ཨི་ལ་ལམ་འོས་ཤུ་སོང་ལམ་སྟོན་མཁན་ཅིག་ཡོད་སོང་བ་ཡིན་ན་དེ་ནི་བ་དེ་ལ་ནེམ་ སངས་རྒྱས་ཟེར་ནས། ད་ངེས་འབྱུང་ཅིག་ཡོད་སོང་བ་ཡིན་ན་ནི་ངེས་འབྱུང་གི་བསམ་བློ་ཟེར། ད་ངེས་འབྱུང་གི་བསམ་བློ་ལ་ཧིན་དི་ལ་དོད་དེ་ལ་ཡང་ཅི་ཟེར་གོ་དེ་ནི་ वैराग्य ཟེར་མི་འདུག་བ། ཁོ་ཀྱ་མི་ནང་པ་དེ་ technological terms ནི་ཡང་ཁོ་ཀྱ་དཔེ་ཆ་ནང་གི་ལ་ वैराग्य की भावना ཟེར་བས། वैराग्य। ཨ་ནི་ वैराग्य ད་ཡི་ཚིག་དེ་མི་ནང་པ་དེ་ཅིག་མཐོན་པོ་ཅོག་སུ་ཡོང་ར། ད་ཡིན་ཅི་དོན་དག་དེ་ཅི་ཟེར་ཡིན་ཅི་འདུག་པ་ཟེར་ན་ངེས་འབྱུང་ཟེར་མཁན་དེ་ད་ནི་གཙོ་ཡིན་ན་མ་ན་དེ་ནི་འཁོར་བ་ལ་དེ་ནི་ཅིག་སྐྱོ་བ་སྐྱེ་ན། འཁོར་བ་ལ་དེ་ནི་ཁོ་རང་སྐྱིད་པོ་མ་མཐོང་ན། འཁོར་བ་ལ་ཡིད་སྨོན་མ་ཤར་ན། བའི་བསམ་བློ་དེ་དེ་ནི་ཅིག་ངེས་འབྱུང་དེ། དེ་ངེས་འབྱུང་དེ་ག་ནས་སྐྱེས་པ་ཟེར་ན་ངེས་འབྱུང་དེ་ད་འཇིགས་པ། fear डर ཟེར་མི་འདུག། ད་བ་རྒྱ་ཅིག་ཕི་ཡར་ད་འཇིགས་པ་ནས་སྐྱེ་ཡིན་ཅི་དོ། འཇིགས་པ་ཟེར་ན་དེ་ནི་ནེམ་བ་རྒྱ་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ལས་ནི་ཁོ་རང་འཇིགས་ན། ད་བ་རྒྱ་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ལས་ཁོ་རང་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་བསམ་བློ་བཏང་ན་ཁོ་རང་ཅིག་བད་ཁོ་རང་བ་རྒྱ་ད་ཆུང་ཀུན་ནས་ཕ་ལ་སྐྱེས་ན་ཕ་ལ་བའི་མི་ཤི་ན་མཐོང་། མི་ན་ན་མཐོང་། མི་ཚ་ན་མཐོང་། མཐོང་མཐོང་ན་ཕ་ལ་དེ་ནི་ཅིག་ གོམས་ཀྱི་དེ་ནི་བའི་བ་རྒྱ་འཇིགས་ན་མེད་མཁན་འཁྲུལ་པ་ཞིག། མི་ནང་པ་དེ་མི་ནེམ་བློ་ཁོག་ཆེན་པོ་འཇིགས་ན་ཅིག་ཅར་མེད་མཁན་འཁྲུལ་པ་ཞིག་ཆགས་སོང་ཡིན་ཅི་དོ་ཡིན་ཅི། དེ་ནི་ཁོ་ असली བེ་ན་ཁོ་རང་དེ་ནི་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ལ་འཇུག་པའི་འཇིགས་པ་ཟེར་ནས་ཁོ་རང་ཆོས་ནང་ནས་དེ་ནི་ཁོ་རང་འཇིགས་པ་སྐྱེ་དགོས་ཡིན་ཅི་དོ། འཇིགས་པ་ཟེར་ན་དེ་ནི་ནེམ་ डर की भावना། ང་ཡང་འཁོར་བ་ལ་སྐྱེ་དགོས་ཞུ་ཡ། འཁོར་བ་ལ་སྐྱེ་སོང་བ་ཡིན་ན་དེ་ནི་ཁོ་རང་དང་པོ་སྐྱེས་ཟེར་ནས་སྐྱེ་བའི་སྡུག་བསྔལ། དེ་ནི་སྐྱེ་ཚར་ནས་དེ་ནི་ན་བའི་སྡུག་བསྔལ། དེ་ནི་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ན་བ་ཙམ་མ་རེད་དེ་ནི་རྒས་པའི་སྡུག་བསྔལ། ཨ་ནི་རྒས་ཙམ་མ་དེ་ནི་ཤི་བའི་སྡུག་བསྔལ། དེ་ནི་མ་ཤི་སྔོན་ལ་བ་མི་རྒྱ་ལ་དེ་ནི་དཔེ་ཆ་ནང་ལ་ཅི་བཤད་ག་བ་ཟེར་ན་དེ་ནི་མི་འདོད་པ་ཐོག་ཏུ་བབས་པའི་སྡུག་བསྔལ། འདོད་པའི་དོན་མི་འགྲུབ་པའི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་ནས། मतलब བ་རྒྱ་གི་ཨ་ནི་ཁོ་རང་བསམ་བློ་ཅི་ཡོད་མཁན་དེ་མི་འགྲུབ་པའི་སྡུག་བསྔལ། ཁོ་རང་ अपनी चाहत को पूरा ना होने के कारण དེ་ནི་ཡང་བ་རྒྱ་ལ་སྡུག་བསྔལ་ཅིག है ना། དེ་ནས་འོ་དེ་ཙམ་མ་དེ་ནས་ཁོ་རང་བ་རྒྱ་གི་ अनचाहे पूरा བ་རྒྱ་སྒང་ལ་ཡོང་ན། བ་རྒྱ་ན་སྙིང་བྲོ་མ་ཚ་སྙིང་བྲོ་མ། དེ་ནས་ཡང་མི་འཁྲུག་པོ་བཏང་ཉེ་བོ་དེ་སྙིང་བྲོ་མ་ཟེར་ན། དེ་ནས་མ་དེ་ཁ་མི་འཁྲུག་པ་ཆགས་ན། སྟོབས་ཆ་ཞིམ་པོ་མེད་ན་མ་ཟ་ཁ་མི་འཁྲུག་པ་ཆགས་ན། མི་འདོད་པའི་གི་ཨ་ནི་ཁོ་རང་དག་པོ་མི་འདོད་པའི་དོན་དག་པོ་བ་རྒྱ་སྒང་ལ་ཡོང་བ་མེད་ར་བ་ཅིག། ད་དེ་བའི་ཅིག་མི་རེ་རེ་གཉིས་རེ་མ། ད་མི་བའི་ཁོ་རང་དག་པོ་ལ་ཡོང་བ་ཡིན། དེ་ནས་བའི་སྡུག་བསྔལ་རྒྱ་ལ་ཁོ་རང་ཉུང་སེ་ཅིག་ད་བ་རྒྱ་མི་ནང་པ་དེ་གོམས་གོམས་ཀྱིས་དེ་ནས་ཁོ་རང་འཇིགས་སྣང་མེད་མཁན་འཚེར་སྣང་སྐྱེ་ན་མེད་མཁན་འཁྲུལ་པ་ཞིག་ཆགས་སོང་ཡིན་གྱི་དོ་ཡིན་གྱི། དེ་ནས་ असली བེ་ན་ཁོ་རང་བའི་སྡུག་བསྔལ་རྒྱ་ལ་སྐྱོ་བ་སྐྱེ་དགོས་ཞུ། ཨ་ནི་བའི་སྡུག་བསྔལ་རྒྱ་ལ་འཇིགས་དགོས་ཞུ་ཟེར་ནས། ད་བ་རྒྱ་ནང་མོ་རྒས་དེ་ནས་ཤི་རན་འགྲོ་ཟེར་ན་དེ་ནས་འཇིགས་སྐྲག असली སྐྱེ་ཡིན་གྱི་དོ། ད་འཇིགས་སྐྲག་ད་འོ་དེ་ཟེར་ན་ཡང་འཇིགས་སྐྲག་སྐྱེ་སོང་བ་ན་ཉུང་སེ་ཕྱི་འགྲོ་ཅོག་སོ་ཞིག་ ཆགས་ཡོང་བ་ཡིན་གྱི་དོ། ཉུང་སེ་ཞིག་དིང་ཟེར་ནས་ཁོ་རང་ཕྱི་འགྲོ་ཅོག་སོ་ཞིག། དེ་ནས་འོ་དེ་བེ་ལ་དེ་ནས་བྱུང་ན་ནི། ཁོ་རང་སྔ་ས་ནས་དེ་ནས་ལོ་ཆུང་དེའི་ནང་ནས་དེ་ནས་ཁོ་རང་རང་རང་སོ་སོ་གི་དུས་ཚོད་སང་སེབ་ཀྱི་ལ་ཐོབ་རྒྱལ་གྱི་ལ་ཁོ་རང་དུས་ཚོད་བཏོན་གྱི་དེ་ནས་ཆོས་ཉུང་སེ་ཉུང་སེ་བྱས་སོང་བ་ཡིན་ན། དེ་ནས་ནང་མོ་ཤི་འགྲོ་སོང་ན་ཨ་ནི་ཁོ་རང་འགྱོད་པ་སྐྱེ་ན་མེད་མཁན་ཅིག་གཙོ་ཡིན་ན་མ་ན་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཡོང་བ་ཡིན་གྱི་འདུག། ད་བ་རྒྱ་ཤི་འགྲོ་སོང་ན་ནེམ་ བ་རྒྱ་གི་སེམས་དེ་ཁོ་རང་ལུས་པོ་དེ་ནེམ་ད་མེ་ལ་སྲེག་གྱི་གོག་ཐལ་འགྲོ་པ་ཆགས་འགྲོ་དེ། སེམས་པ་དེ་ཁོ་རང་ཡང་དིང་ཟེར་ནས་མེད་ད་ཆགས་ན་ཡིན་དེ་ཡིན་གྱི་མི་འདུག། ད་བསམ་བློ་ཡག་པོ་བཏང་ན། དེ་ནས་བ་རྒྱ་ཤི་ཅིག་དེ་ནས་ནེམ་བར་དོ། བར་དོའི་སྐབས་སུ་དེ་ནས་ནེམ་འཇིགས་སྐྲག་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཚོད་མེད་དེ་མང་པོ་ཡོང་ན་འོ་ཐུག་ཡོང་བ་ཡིན་གྱི་འདུག། དེ་ནས་འོ་དེ་བེ་ལ་དེ་ནས་སྐྱབས་འགྲོ་ཟེར་མཁན་དེ་ཁོ་རང་བྱུང་ན་ཨ་ནི་ སྐྱབས་འགྲོ། དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་སྐྱབས་སུ་མ་འགྲོའི་སྔོན་ལ་དེ་ནས་ངེས་འབྱུང་གི་བསམ་བློ་ཅིག་ཡོད་ན་ཡག་ཤོས་ཡིན་གྱི་འདུག། ད་ངེས་འབྱུང་གི་བསམ་བློ་ཟེར་མཁན་དེ་ཚོད་མེད་དེ་དཀའ་བོ་ཡིན་གྱི་འདུག། ད་བླ་མ་གོང་མ་རྒྱ་ག་མི་ནང་པ་དེ་གསུངས་འདུག་པ་ད་ཡིན་ན། ཨ་ནི་ངེས་འབྱུང་གི་བསམ་བློ་སྐྱེ་བར་བྱེད་པ་ལ་བློ་ལྡོག་རྣམ་བཞི་ཡོད་པ་ད་དཔེ་ཆ་ནང་ལ། ཨ་ནི་འཆི་བ་མི་རྟག་པ་སྒོམ་ཡ། ལས་རྒྱུ་འབྲས་སྒོམ་ཡ། འཁོར་བའི་ཉེས་དམིགས་སྒོམ་ཡ། དེ་ནི་འུ་རྒྱ་ཁོ་རང་དཔེ་ཆ་ནང་ལ་དེ་ནི་ཁོ་རང་ངེས་འབྱུང་སྐྱེ་ན་གི་ कारण ཚོད་མེད་དེ་མང་པོ་བཤད་པ་རེད་བཤད་ཅི། ཟེར་ན་ད་འོ་དེ་དག་པོ་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཤེས་མི་དགོས་པ་ཅིག། གཙོ་ཡིན་ན་མ་ནི་ངེས་འབྱུང་ཅིག་སྐྱེ་ཐུབ་སོང་བ་ཡིན་ན། འོ་དེ་ཡག་པོ་ཡིན་རྒྱུ་འདུག། ད་ངེས་འབྱུང་ཡོད་སོང་བ་ཡིན་ན་དེ་ནས་ཁོ་རང་བ་རྒྱ་ཆོས་ཡག་པོ་ཞིག་བེད་ཆོག་གི་ཡིན་རྒྱུ་འདུག། ད་ངེས་འབྱུང་ཅིག་ཡོད་སོང་བ་ཡིན་ན། དེ་མིན་བ་རྒྱ་ནེམ་ཆོས་བེད་ས་ན་ཡང་དེ་ནས་ཁོ་རང་ཡང་ཨི་གོ་ཅིག་བདག་འཛིན་ང་ཟེར་མཁན་དེ། ལར་རྒྱ་དང་དེ་ནས་བདག་འཛིན་གྱི་དབང་དུ་བུད་ཅིག་དེ་ནས་ལོ་གོང་ལ་མི་གཞན་མང་གི་ལ་འདི་ཁ་བ་གི་བཟོ་ན་འཕྲོ་མི་ཅོག་སུ་ཞིག། དེ་ནས་སྐོར་ར་སྐོར་ན་མཆོད་མེ་ཕུལ་ན་མ་ཎི་ཕུལ་ན་ཕྱག་ཕུལ་ན་ཆོ་ག་བཏང་ན་ཞབས་བརྟན་བཟོ་ན་ཅི་བེད་ན་དེ་ནས་ཡང་ཅིག་མི་རྒྱ་ལ་སྟོན་ན་གྲུབ་པ་ལར་རྒྱ་གི་དབང་དུ་བུད་སོང་བ་ཡིན་ན། དེ་ནས་དིང་སེ་ནས་ཆོས་ཆགས་ཡིན་གྱི་མི་འདུག། ད་བ་དེ་ཆོས་ཆགས་ན་གི་ दूर की बात། དེ་ནས་ཁོ་སྡིག་པ་བསགས་ན་གི་མི་ནང་པ་དེ་ dangerous ཡོད་གོ་ཡིན་ཅིག་འདུག། འོ་དེ་བེ་ལ་དེ་ནས་བྱུང་ན་ནི་ངེས་འབྱུང་སྐྱེ་ཐུབ་ན། དེ་ནས་ངེས་འབྱུང་སྐྱེ་ན་ལ་ཅི་བེད་དགོས་ཞིག་འདུག་པ་ཟེར་ན་དེ་ནས་ འཇིགས་སྐྲག། ད་ངེས་འབྱུང་སྐྱེ་ན་ལ་དེ་ནས་སྐྱེས་བུ་རབ་འབྲིང་ཐ་དཔེ་ཆ་ནང་གི་ལ་འོ་དེ་གསུངས་འདུག། སྐྱེས་བུ་རབ་སུ་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཡང་མི་ཉུང་ཤས་ཅིག་སྐྱེ་བ་སྔ་མ་ཆོས་ལ་བག་ཆགས་ཡོད་མཁན། ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཆོས་ནེམ་ཉུང་ཤས་ཅིག་མ་ཤེས་ན་ཡང་ཆོས་ एकदम ཧ་གོ་འཕྲོད་པ་ཅིག་ཡིན་ན། དེ་ནས་ངེས་འབྱུང་འོ་དེ་ཡང་སྐྱེས་བུ་རབ་ཟེར་ད་སྐྱེས་བུ་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་འཕྲོད་པ་ཅིག་དེ་ནས་ཡང་ཆོས་སྐོར་ལ་འཇུ་འཇུ་ཅིག་ཧ་གོ་བ་མེད་ཀྱི་ལ་སྐྱེས་བུ་འབྲིང་། དེ་ནས་ཁོ་རང་ནེམ་ཆོས་ཚོད་མེད་དེ་ཐེངས་མ་མང་པོ་ཕེ་ར་མང་པོ་སྦྱངས་ཅིག་མིན་ན་ཧ་གོ་བ་མེད་ཀྱི་ལ་སྐྱེས་བུ་ཐ་མ་ཟེར་ཅིག་ནས་སྐྱེས་བུ་རབ་འབྲིང་ཐ་གསུམ། དེ་ནས་ནེམ་སྐྱེས་བུ་ཐ་མ་རྒྱ་གི། དེ་ནས་ནེམ་དང་ཤོག་ལ་ཀུ་ལུ་ཀུ་ལུ་བྱས་དེ་ནས་ངེས་འབྱུང་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནས་ཞག་པ་གཅིག་ལ་ཨེ་ནས་སྐྱེ་ཅིག་དིང་སི་ག་བོ་ཡིན་ནོ་ད། ངེས་འབྱུང་དེ་དུ་རུང་མི་སྐྱེ་རྒྱ་ལ་ཡག་སྐྱེ་རུ་བསམ་པ་དུས་དེ་བླ་མ་ཆོས་མ་རྒྱ་སང་མི་སྐྱེ་རྒྱ་ལ་ཁོ་སྡུག་བསྔལ་ཁོ་རང་ असली ཁོ་རང་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་མི་མཉམ་དུ་བསྡད་རང་རང་སོ་སོའི་མ་དགའ་ས་དེ་ནས་ཁོ་རང་ཅིག practically ཁོ་རང་སྡུག་བསྔལ་མང་པོ་ཞིག་ཉམས་མྱོང་བ་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ अनुभव བོ་ཙ་རེ་འོ་དེ་མི་སྐྱེ་རྒྱ་ལ་ འོ་དེ་བི་ལ་དེ་ནས་ཡང་ངེས་འབྱུང་སྐྱེ་ན་ལ་ཙི་ཙི་རྐྱེན་མང་ཆོག་ས་ཞིག་ཡོང་བ་ཡིན་ཞུ་དོ། དེ་ནས་ངེས་འབྱུང་སྐྱེ། ཨེ་ནི་ངེས་འབྱུང་དེ་ཡང་དེ་ནས་ནེམ་འཇིགས་སྐྲག་ཟེར་ཡ། དེ་ནས་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ལ་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་འཇིགས་སྐྲག་སྐྱེ་ཞིག་སྐྱེ་ཡིན་ཞུ་དོ། སྐྱེ་ཞིག་དེ་ངེས་འབྱུང་། དེ་ནས་འོ་དེ་གཅིག་བྱས། དེ་ནས་ཡང་ཨེ་ནི་གཉིས་པ་དེ་ངེས་འབྱུང་གཉིས་པ་དེ་ཙུགས་སྐྱེ་ཡིན་ཞུ་དུ་བ་ཟེར་ན། དེ་ནས་ཁོ་རང་སྐྱེས་བུ་འབྲིང་གི་སྙིང་རྗེ་གི་དབང་གིས། སྙིང་རྗེ་ मतलब compassion करुणा ཟེར་ཡ། ད་ཁོ་རང་རང་རང་སོ་སོ་གི་དེ་ནས་ཁོ་རང་། ད་ང་གཅིག་པུ་མ་གཏོགས་དེ་ནས་འུའི་སེམས་ཅན་དག་པོ་ཁོ་རང་འུའི་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ལ་ཁོ་རང་ད་ཅིག་ཡང་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་སྐྱེ་ཡང་ལས་བསགས་ཡང་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་ཅིག་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ལ་ཚོད་མེད་དེ་ཁོ་རང་ད་རིང་སྐྱེ་བ་འདི་གཅིག་པུ་མ་གཏོགས་སྐྱེ་བ་ནས་སྐྱེ་བ་དེ་ནས་འཁོར་བ་ལ་འུའི་སྡུག་བསྔལ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ལ་མྱང་བསྡད་ཀྱི་འདུག་ཟེར་ནས་ད་འུའི་སེམས་ཅན་དག་པོ་ལ་ཁོ་རང་སྙིང་རྗེ་ཚོད་མེད་དེ་ རང་རང་སོ་སོ་གི་དགའ་ས་ཉེ་ས་རྒྱ་ལ་སྙིང་རྗེ་སྐྱེ་བ་ཙམ་མ་གཏོགས་ཅེ་ཁོ་རང་སེམས་ཅན་དག་པོ་ལ་ཁོ་རང་སྙིང་རྗེ་ཚོད་མེད་པ་ཞིག་སྐྱེས་ནས་དེ་ནས་ཡང་ངེས་འབྱུང་གི་བསམ་བློ་ཞིག་སྐྱེས་ཞིག་དེ་ནས་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་ན་ཞིག་ཡོང་བ་ཡིན་གྱི་འདུག་དེ་ནས་གཉིས་པ་དེ་བྱས། དེ་ནས་ཡང་སྐྱེས་བུ་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་ཟེར་ད་སྐྱེས་བུ་རབ་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནས་ཤེས་རབ་ཟེར་ད་ wisdom, ज्ञान के द्वारा मतलब ཡང་ཅིག वैराग्य की भावना जागते हैं किसी लोगों में, ज्ञान के द्वारा मतलब ཁོ་རང་ཆོས་དག་པོ། མི་དག་པོ་དེ་ནས་ཁོ་རང་རང་རང་སོ་སོ་གི་གང་མཐོང་ངན་དེ་བདེན་པ་ཡིན་ཟེར་ནས་འགྲོ་དེ་ག་ད། འགྲོ་ཞིག་དེ་ང་རང་གི་གང་མཐོང་ངན་ང་རང་གི་གང་ཚོར་ངན་ང་རང་གི་གང་ཨེ་ནས་ཁོ་རང་ཅིག་བྲོ་བ་མྱོང་ངན་དེ་བདེན་པ་ཡིན་གཉེན་པོ་ཡིན་ཡག་པོ་ཡིན་བཟང་པོ་ཡིན་ཟེར་ནས་བདེན་པ་འུ་ཡིན་ནོ་ཟེར་ནས་འགྲོ་དེ་ག་ད་འུ་དག་པོ་དེ་ནས་ཁོ་རང་འཁྲུལ་སྣང་ཡིན་ནོ་ཡིན་ཅི་ད། བདེན་པ་ཨེ་ནས་ད་མཐའ་གཅིག་ཏུ་བདེན་པ་འུ་ཡིན་ནོ་ཁོ་རང་ཟེར་ཤེས་ན་མེད་ད། དེ་ནས་ཁོ་རང་ཆོས་ཐམས་ཅད་རྫུན་མ་རྨི་ལམ་ལྟ་བུ་སྒྱུ་མ་ལྟ་བུ་ཟེར་ཡ། དེ་ནས་འུ་མི་དག་པོ་དེ་ནས་ཁོ་རང་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཚོར་སྣང་སྣང་ཚུལ་ཙམ་ལ་ཁོ་རང་མགོ་འཁོར་ཞིག་ལུས་དེའུ་ཟེར་ནས་འུ་དུ་གྲུབ་པ་བསམ་བློ་ཞིག་སྐྱེས་ཞིག་དེ་ནས་ཡང་ཅིག ज्ञान के माध्यम से, wisdom के माध्यम से དེ་ནས་ཡང་ནེམ་ वैराग्य की भावना जागकर དེ་ནས་ཡང་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་ན་ཞིག་ཡོང་བ་ཡིན་གྱི་འདུག་ད་ཚོ་ཡིན་ན་མ་ན་དེ་ནས་རྡོག་རྡོག་དེ་དེ་ནས་ཞུས་པ་ཡིན་ན་དེ་ནས་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཅི་གསུང་བ་ཡིན་གྱི་འདུག་པ་ཟེར་ན། བ་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་དག་པོ་ expert ཡིན་ནོ་མཁས་པ་ཡིན་ནོ་ཡིན་ན་རང་རང་སོ་སོ་གི་ field ལ། जैसे कि བ་གི་ཡིན་ནང་ན་མི་ཧ་ལམ་ཌོག་ཊར་ཡོད་གོ་མི་ཧ་ལམ་མུན་ཤི་ཡོད་གོ་མི་ཧ་ལམ་ཨིན་ཇི་ཡོད་གོ་མི་ཧ་ལམ་ཡང་ ཤིང་བཟོ་མཁས་པ་ཡོད་གོ་མི་ཧ་ལམ་ཚོད་མེད་དེ་རང་རང་སོ་སོ་གི་ལས་ལ་མཁས་པ་མང་པོ་གོ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཅི་གསུང་བ་ཡིན་གྱི་འདུག་པ་ཟེར་ན། ཡིན་ནོ་རང་རང་སོ་སོ་མི་དག་པོ་དེ་ནས་ཁོ་རང་རང་རང་སོ་སོ་གི་ field ལ་ཚོད་མེད་དེ་མཁས་པ་ཡིན་ནོ། མཁས་པ་ཡིན་ནོ་དེ་ཡིན་ན་ཡང་ཆོས་ཀྱི་ field ལ་དེ་ནས་བ་དག་པོ་དེ་ནས་ཁོ་རང་ནེམ་ཀྲུའུ་ཅུ་ཀུན་གཅིག་པ་ཞིག་ཡིན་གྱི་འདུག་གསུང་བ་ཡིན་གྱི་འདུག है ना? ཀྲུའུ་ཅུ་ཀུན་གཅིག་པ་ཞིག་ཡིན་གྱི་འདུག་འོ་དེ་བི་ལ་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཁོང་རང་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནས་ནེམ་ཅིག་མདང་སྔོན་མ་ངོ་གོང་དུ་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་མི་ཚེ་ནང་ལོགས་ལ་དེ་ནས་ཁོང་ལ་ཅིག་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་དཔལ་འབྱོར་མིང་སྙན་གྲགས་ राजा ཡིན་ནོ་ཡིན་གྱི། འོ་དེ་ན་ཁོ་རང་དེ་ནས་ཅིག་སེམས་ཅན་དག་པོ་བའི་སྐྱེ་རྒ་ན་འཆི་ལས་སྡུག་བསྔལ་ལས་ཁོ་རང་བཙུགས་ཡིན་ན་མ་ན་བཙུགས་སེ་ཐར་དགོས་དེ་སེམས་པའི་བསམ་བློ་ཁོ་རང་ཚོད་མེད་དེ་རྒྱ་ཆེན་པོ་ मतलब ཅིག मनोबल ཟེར་དགོས་ཞུ་བ། ད་བསམ་བློ་མི་ནང་པ་དེ་ཚོད་མེད་དེ་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཁྱེར་ཅིག་དེ་ནས་སྒོམ་རྒྱབ་ཅིག་དཀའ་བ་སྤྱད་ཅིག་དེ་ནས་བའི་ཨིང་བདག་འཛིན་ཟེར་ད་ ego ལ་ attack བཟོས་ཅིག་དེ་ནས་ཁོང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་དེ་ཡིན་ནོ། ཐོབ་ཅིག་དེ་ནས་ཁོང་གི་བ་རྒྱ་ལ་གསུང་ཡིན་གྱི་འདུག་དེ་ནས་ད་ཆོས་ཟེར་མཁན་དེ་འུ་འདྲིག་བཟོ་དགོས་ཡིན་གྱི་འདུག་ཆོས་ཀྱི་ཨེ་ནས་ཁོ་རང་ field ནང་ལོགས་ལ་དེ་ནས་ཡང་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཁོང་རང་མཁས་ཤོས་གྲུབ་པ་ཞིག་ ཁོང་རང་ expert གྲུབ་པ་ཞིག་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་ཆོས་ཀྱི་ field ནང་ལོགས་ཁོང་རང་ expert གྲུབ་པ་ཞིག་ཡིན་ནོ། ཁོང་རང་འུའི་ལམ་ལ་བུད་ཅིག་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་བསྡད་ཀྱི་ཡིན་ནོ། འོ་དེ་བི་ལ་དེ་ནས་ཁོང་གི་བ་རྒྱ་ལ་ད་ནེམ་ལམ་བཙུགས་སེ་འགྲོ་དགོས་ཞུ་བ། जैसे कि བ་རྒྱ་ནེམ་ཀྲུའུ་ཅུ་ཀུན་རྒྱ་སྐྱབས་འགྲོ་ཟེར་མཁན་དེ་ཡང་ནེམ་ཡང་ example གྱི་ཐོག་ནས་ཞུས་པ་ཡིན་ན། བ་རྒྱ་ཀྲུའུ་ཅུ་ཀུན་རྒྱ་བ་རྒྱ་ལ་ཨ་པ་ཨ་མ་ལ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་ཡིན་གྲུབ་པ་ཞིག་ཡིན་ནོ་ཡིན་ཅེ། ཀྲུའུ་ཅུ་ཀུན་རྒྱ་ཁོ་རང་ཟ་ན་འཐུང་ན་བསྡད་ན་ཅི་གང་མི་ཤེས། ཨ་པ་ཨ་མ་ལ་ एकदम trust བ། ཡིད་ཆེས་ विश्वास བ། जैसे कि ཀྲུའུ་ཅུ་ཀུན་རྒྱ་གནམ་ལ་བ་རྒྱ་ཁྲིམས་བཏང་ན་ཡང་དེ་ནི་ཁོ་རང་ལྟོ་ན་གཅིག་ཀྱང་མེད་པ། ཁོ་རྒྱ་འུ་ཐུག་འོ་ཏམ་གྱི་འཇིགས་སྐྲག་དང་དངངས་སྐྲག་ཡོང་མ། ཅི་ལ་ཟེར་ན་ཁོ་རྒྱ་ཨ་པ་ཨ་མ་རྒྱ་གི་ཟུམ་ག་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཁྲིམས་ག་མ་ག་བོ་ཀ་ག་མ་ཟེར་བའི་ཁོ་རང་སེམས་གཏིང་ནས་ཁོ་རང་ཅིག་ཅི་ཟེར་དགོས་ཞུ་བ། ད་ཁོ་རང་དེར་ विश्वास ཡོ་ག་འཇོག་སི་ཆ་དེ་ག་ཙུ་ཡིན་ན་མ་ན། འུ་ཐུག་གྲུབ་པ་ विश्वास ཅིག་བ་རྒྱ་སངས་རྒྱས་ལ་གོན་གྲུབ་པ་ཞིག་སངས་རྒྱས་ལ་ཡོད། སངས་རྒྱས་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནི་ཨ་པ་ཨ་མ་ནང་བཞིན། ཡང་སངས་རྒྱས་ཟེར་མཁན་དེ་ཌོག་ཊར་ནང་བཞིན་ཡིན་ནོ་གསུངས་འདུག་ཡང་དཔེ་ཆ་གི་ནང་ལ་སྨན་པ་ནང་བཞིན་ཟེར་ནས། སྨན་པ་གི་བ་རྒྱ་ཡང་ན་ཟེར་ན་ཚ་ཟེར་ན་ཌོག་ཊར་འདི་རུ་འགྲོ་མི་འདུག་བ་རྒྱ། ཌོག་ཊར་གི་བ་རྒྱ་ལ་ཅི་ཟེར་ན་ཨི་སྨན་འུས་ཟོ། ཨི་ time ལ་འུས་ཟོ། ཁྱོད་རང་འུས་དྲག་འུས་དྲག་ཟེར་སོང་ན་དེ་ནི་བ་རྒྱ་གི་ doubt ཅིག་ཅང་མེད་དོ། གཏིང་ཟེར་ན་ཁོ་རང་བ་རྒྱ་གི་བློ་ལ་ཁོ་རང་བློ་རྩེ་གཉིས་པ་ཐེ་ཚོམ་མེད་ད། འོ་དེ་ཁོ་རང་ཌོག་ཊར་གི་ཅི་ཟེར་འདི་ལ་བ་རྒྱ་བདེན་ཆེ་ཞིག་སྨན་ཟ་ཡི། འོ་དེ་ནང་བཞིན་དེ་ནས་ཆོས་ཀྱི་ field ལ་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཟེར་འདི་ཁོ་རང་སྨན་པ་ནང་བཞིན་ཌོག་ཊར་ནང་བཞིན་དེ་ནས་ཨ་པ་ཨ་མ་ནང་བཞིན་ཡིན་ནོ་གསུངས་འདུག་འོ་དེ་བ་རྒྱ་ཤེས་དགོས་ཀྱི་ཡིན་ཅི་ཐུ། དེ་ནས་ཧ་ན་གི་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་འདི་ལ་དེ་ནས་བ་རྒྱ་གི་ཨི་ दुनिया ནང་ལོགས་ལ་སྟོན་པ་ཟེར་ཡ་དེ་ནས་ शास्ता ཆོས་བཤད་མཁན་ཚོད་མེད་དེ་མང་པོ་བྱུང་ཡིན་ད། Jesus Christ ཟེར་ཁྲོ་བ་རང་མོ་ཧ་མད་ཟེར་ཁྲོ་བ་རང་། དེ་ནས་ཧིན་དུ་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་དེ་ཧིན་དུ་ནང་ལ་དེ་ནས་ཁོ་རང་ཤང་ཀ་ར་ཅཱརྱ་དང་ཁོ་རང་ད་ནེམ་ཆོས་བཤད་མཁན་ཚོད་མེད་དེ་མང་པོ་བྱོན་ཡིན་ནོ་ཡིན་ཅི། བྱོན་ཡིན་ནོ་ཆོས་ཚོད་མེད་དེ་མང་པོ་བཤད་པ་ད་བ་ཅི་ཅིག་དཔེ་ཆ་གི་ལྟ་རུ་བུ་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་དཔེ་ཆ་གི་སིལ་དུ་བུ་སོང་བ་ཡིན་ན་དག་པོ་བདེན་པ་ཡོད་མཁན་ཅོག་ཙེ་ཅིག་ཚོར་ཡང་ མི་ཆོས་བཤད་མཁན་དག་པོ་ཁོ་རང་ཨ་སི་ལི་ཁོ་རང་བདེན་པ་ཡིན་མཁན་ཅོག་ཙེ་ཅིག། དེ་ནས་རང་རང་སོ་སོ་ལ་ཡང་ཅིག་རའིཊ་ཅི་ནུ་པ་རོང་ཅི་ནུ་པ་སུ་རའིཊ་ཡིན་ཅི་འདུག་པ་སུ་རོང་ཡིན་ཅི་འདུག་པ་ཅིག་ལྟ་ཁྱུ་ན་གི་ཨེ་བི་ལི་ཊི་ཟེར་དགོས་ཞུ་བ་ད་ཡང་ནུས་པ་འཇུ་མེད་སོང་བ་ཡིན་ན་ནི་ཡང་ཅིག་ཚོད་མེད་དེ་ག་བོ་གོ་ཅག། དག་པོ་ཁོ་རང་གཅིག་པ་ཡིན་ནོ་ཟེར་བ་དེ་བི་ལ་དེ་ནི་མདང་དེ་ནས་བ་ཅི་ཡང་ཅིག་པི་དི་ཡོད་ར་མི་མང་པོ་ཅིག་གི་ཟེར་བ། ओ सब कुछ ऊपर वाला सब एक है। དེ་ནི་ मैं ये भी मानता हूँ, ये भी मानता हूँ, ये भी मानता हूँ, ऊपर वाला तो सब कुछ एक है ཟེར་འཕྲོ་པ་མང་པོ་ཡོང་མི་འདུག་བ། ཅིག་ཁ་ཡོད་ཅི་མི་འདུག། ཅི་ལ་ཟེར་ན་ཁོ་གི་དཔེ་ཆ་ལྟར་པོ་སོང་ན་ཡང་ཡག་པོ་བཤད་པ་ཡིན་གྱི། ཚོད་མེད་དེ་ཡག་པོ་རྐྱང་རྐྱང་བཤད་པའི་ཅོག་ཙེ་མ་ནི་ཡང་ཅིག་ཐུ་བ་བཤད་པའི་ཅོག་ཙེ་ཅིག་ཕལ་ཆེར་མེད་ག། ཇེ་སེ་གི་ཅིག་ཀྲི་སི་ཊི་ཡ་ནི་ཊི་གི་དཔེ་ཆ་ལྟར་པོ་སོང་ན་མུ་སི་ལིམ་གི་དཔེ་ཆ་ལྟར་པོ་སོང་ན་ཧིན་དུ་གི་དཔེ་ཆ་བ་ཅིག་ནེམ་ད་མ་ནུ་སི་མི་རི་ཏི་ཀྱང་འོ་དེ་ཡི་སིལ་དུ་པོ་སོང་བ་ཡིན་ན་ཡང་ཁོ་གི་གི་དཔེ་ཆ་ནང་གི་ལ་ད་སྐྱོན་ཙུག་ཡིན་ན་མ་ན་ཡོད་ག། ད་ཁོ་གི་དཔེ་ཆ་ནང་ལོགས་ལ། བ་རྒྱ་གི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ཀ་རན་ཅི་ནུ་པ་ཟེར་ཟེར་ན་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱུ་དེ། དེ་ནས་ཁོ་རང་ང་ཟེར་མཁན་དེ་ཨི་གོ་བདག་འཛིན་ཡིན་ནོ་ཟེར་ནས་དེང་སང་ཨེ་ནས་ཁོ་རང་བཤད་པ་ཡོད་ཀྱི་མི་འདུག་ད་འུའི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་མ་གཏོགས། འོ་དེ་བས་ལ་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་དང་ཤོས་ཁོ་རང་ཨ་ན་ཏ་མ་གི་དར་ཤན་ཟེར་དགོས་ཞུ་བ་དེ་ནི་བདག་མེད་པའི་གི་ཆོས་སྐོར་ལ་ཁོང་གསུང་བ་ཡིན་གྱི་འདུག། འོ་དེ་བ་རྒྱ་ཙུག་ཡིན་ན་མ་ན་ཉུང་ཟད་ཅིག་སེམས་གཏིང་ནས་ཁོ་རང་ངེས་པ་ཅིག་སེམས་གཏིང་ནས་སངས་རྒྱས་ལ་བི་ཤྭས་ཅོག་ཙེ་ཅིག་ཡོང་དགོས་ཡིན་གྱི་འདུག། དེ་ནས་འུའི། ད་སྐྱབས་འགྲོ་ལ་ཕྱིའི་སྐྱབས་འགྲོ་དང་ནང་གི་སྐྱབས་འགྲོ་ཟེར་གཉིས། ད་དང་པོ་ལ་བ་རྒྱ་ཕྱིའི་སྐྱབས་འགྲོ་སྐོར་ལ་ཌིས་ཀ་སི་བཟོས་རང་ཡིན་ན། ཕྱིའི་སྐྱབས་འགྲོ་ཤེས་ཟེར་ན་དེ་ནི། དེ་རིང་ནས་ལོ་ 2500 ཟེར་ད། आज से मतलब 2500 वर्ष पहले। དེ་ནི་ནེམ་ལུམ་བི་ནི་རུ་སྐྱེས་ཤིག་རྡོ་རྗེ་གདན་དུ་སངས་རྒྱས་མཁན་གྱི། དེ་ནི་ཁོ་རང་མི་ཞིག་ཡིན་ནོ་ཡིན་གྱི་བ་ཁོང་བ་ཡང་། བ་རྒྱ་གཅིག་པ་ཁོ་རང་ལས་དང་ཉོན་མོངས་ཡོད་མཁན་ཁོ་རང་མི་ཞིག་ཡིན་ནོ། དང་ཤོས་ལ་རྒྱལ་སྲས་ཞིག་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་རྟིང་ལ་བ་ཅི་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ཅིག་ཆོས་བྱེད་སྒོམ་རྒྱབ་ཅིག་དེ་ནི་རྟིང་ཤོས་ལ་ཁོང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་བསྡད་མཁན་ཅིག་ཡིན་ནོ། ཐོབ་བསྡད་མཁན་ཅིག་ཡིན་ནོ། འོ་དེ་བས་ལ་དེ་ནི་ཁོང་ཡང་བ་ཅི་གི་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ཁོང་ལ་ཚོད་མེད་དེ་ཨེ་ནི་བི་ཤྭས་བྱས་ཅིག་དེ་ནི་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་ཟེར་ན་ད་ཁོང་ལ་ཁོ་རང་སེམས་གཏིང་ནས་ཁོ་རང་བ་ཅི་གི་ཇེ་སེ་ཌོག་ཊར་ལ་བི་ཤྭས་བཟོན་གཅིག་པ། དེ་ནས་ཀྲུའུ་ཅུ་ཀུན་གྱ་གི་ཨ་བ་མ་ལ་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཨ་བ་མ་ལ་བི་ཤྭས་བཟོན་གཅིག་པ། དེ་ནས་ཡིད་ཆེས་ན་བདེན་ཆེས་ན་བདེན་ཅི་བི་ལ་ཆེས་དགོས་ཤིག་པ་ཟེར་ན་དེ་ནི་འུའི་སྡུག་བསྔལ་ཅི་ཟེར་དགོས་ཤིག་ད་གའོ་སྡུག་པོ་ཅིག་ཉུང་བཏང་ན་ལ། ཡང་གའོ་སྡུག་པོ་ཟེར་ཟེར་ན་ནེམ་བ་ཅི་ physical pain ཅི་ཟེར་གྱི་མི་འདུག་ཡང་། མགོ་ཟུག་གཟེར་ལངས་ན་ལག་པ་ཟུག་གཟེར་ལངས་ན་ནེམ་རྐང་པ་ཟུག་གཟེར་ལངས་ན་ཅིག་ད་ཅིག་རྒྱབ་ཟུག་གཟེར་ལངས་ན་འོ་དེ་ཅིག་བཅོས་ན་ལ་དེ་ནི་ནེམ་ཕི་དི་ཌོག་ཊར་ཙམ་གོ། ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས། འུའི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ནི་ལུས་པོའི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་འུ་ཐུག་ཆེན་པོ་མ་གསུང་བ་ཡིན་གྱི་ད། ཡིན་གྱི་ཁོ་རང་སེམས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ལ་ལྟོས་སོང་བ་ཡིན་ན། ད་ཁོ་རང་སྡུག་བསྔལ་ཆེ་ཤོས་དེ་དེ་ནི་སེམས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ། ད་སེམས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་ཟེར་ན་དེ་ནི་འདོད་པ་རང་རང་སོ་སོ་གི་འདོད་པ་མ་ཁེངས་པའི་སྡུག་བསྔལ། མི་ཡི་གི་རང་རང་སོ་སོ་ལ་སྣང་བ་མ་འགྲོ་བའི་སྡུག་བསྔལ། དེ་ནི་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཅི་བསམ་མཁན་དེ་མི་འགྲུབ་པའི་སྡུག་བསྔལ། འགྲུབ་སོང་བ་ལྟ་བུ་དེ་གི་ཁོ་རང་ཚོད་མེད་དེ། ད་འུའི་སྡུག་བསྔལ་དེ་ཁོ་རང་བ་ཇ་ནེམ་མེ་ཅོར་ཆགས་ན་པ་ལ་ཇེ་སེ་གི་ལོ་སྟ་ར་ཁྲ་ར་ཀྲུ་ཅུ་ཀུན་གྱི་ལ་ད་འཇུ་འཇུ་མེ་ཀྲོ་ཡིན་ན། དེ་མ་ནི་ནེམ་དེ་ནི་ལོ་ཆེར་ཆེར་འགྲོ་སོང་ན་སེམས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་མང་དུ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 ། དེ་ནི་རྣམ་རྟོག་འདྲ་མི་འདྲ། དོགས་པ་འདྲ་མི་འདྲ། རང་རང་སོ་སོ་གི་ནེམ་ཁྱིམ་མཚེས་དང་ཉེ་རིང་དང་འུའི་གྱ་ལ་དེ་ནི་ནེམ་རྣམ་རྟོག་འདྲ་མི་འདྲ་སྐྱེ། དོགས་པ་འདྲ་མི་འདྲ་སྐྱེ། ཐེ་ཚོམ་འདྲ་མི་འདྲ་སྐྱེ། འོ་དེ་ལ་སོགས་པའི་ད་སེམས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་མང་པོ་ཡོང་བ་ཡིན་ཞུ་འདུག། དེ་ནི་འུའི་སེམས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་གྱ་དེ་ནི་ཁོ་རང་ཚོད་མེད་དུ་སྡུག་བསྔལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ནོ། འུའི་སེམས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་གྱ་དེ་ནི་ཁོ་རང་ཅིག་ཉུང་དུ་བཏང་ན། at least ཚེ་འདི་ལ་ཉུང་དུ་བཏང་ན། དེ་ནི་འུའི་སེམས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་མཉམ་པོ་ཙུག་སེ་ཌིལ་བཟོ་དགོས་ཞུ་བ། How should I handle? དེ་ནི་འུའི་སེམས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་མཉམ་པོ་ང་ཙུག་སེ་ཅིག་ལས་བཟོ་དགོས་ཞུ་འདུག་བ། སེམས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ཉུང་དུ་བཏང་ན་ལ་ང་ཅི་འབད་དགོས་ཞུ་འདུག་བ་ཟེར་ན། དེ་ནི་འུའི་ཆོས་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནི་བྱུང་ཡིན་ཞུ་འདུག་བ། རི་ཨ་ལི་ཊི་གོ་སྦྱར་ན་ཆོས་ཟེར་མཁན་དེ་བྱུང་ཡིན་ཞུ་འདུག་བ། དེ་ནི་འོ་དེ་བི་ལ་དེ་ནི་ཁོང་འུའི་ཅི་ཟེར་དགོས་ཞུ་བ། ད་ཆོས་ཀྱི་ཕིལ་ཌི་ལ་ཁོང་ཁོ་རང་ཨེག་སི་པར་ཊི་མཁས་པ་ཚོད་མེད་དེ། ཨེ་ནི་ཁོ་རང་རང་རང་སོ་སོ་ཁོང་རང་ཁོ་རང་འུའི་ཆོས་ཀྱི་ལམ་ལ་བུད་ཅིག་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་བསྡད་མཁན་ཡིན་ནོ། འོ་དེ་བི་ལ་དེ་ནི་ཁོང་ལ་ནེམ་ཨ་པ་ཨ་མ་ཧྲུ་པ་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཌོག་ཊར་ནང་བཞིན་བརྩིས་ནས་སེམས་གཏིང་ནས་ཁོ་རང་བདེན་ཆེས་ཡ་ཡིད་ཆེས་བྱས་སོང་བ་ཡིན་ན། དེ་ནི་འོ་དེ་སངས་རྒྱས་ལ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་ཟེར་ནས། སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ་ནི་བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཟེར་ནས། ད་དོན་དག་དེ་ཚིག་དེ་ཧ་མ་གོ་འཇུ་མེད་ག། དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནི་དང་ཤོས་ལ་དེ་ནི་བ་ཇ་ནེམ་ཕྱིའི་སྐྱབས་འགྲོ་བསམ་བློ་བཏང་ཟེར་ན། དེ་ནི་ཁོ་རང་ད་འུའི་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་སིད་དྷར་ཐ་གོ་ཏམ་དེ་ཁོ་རང་ཆོས་ཀྱི་ཨེག་སི་པར་ཊི། ཆོས་ཀྱི་ཕིལ་ཌི་ནང་ལ་ཚོད་མེད་དེ་མཁས་པ། ཚོད་མེད་དེ་ཁོ་རང་ལམ་ལ་བུད་ཅིག་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་བསྡད་མཁན་ཡིན་ནོ་ཟེར། ཁོ་རང་སེམས་གཏིང་ནས་ཡིད་ཆེས་བྱེད་ཅིག་ཁོང་ལ་སྐྱབས་སུ་སོང་བ་ཡིན་ན་སངས་རྒྱས་ལ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ། དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ལ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་བ་དེ་ཡང་ང་ན་ཟེར་ན་གཅིག་པོ་ཚ་ཟེར་ན་གཅིག་པོ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་བ་མ་གཏོགས། ཁོ་རང་ང་ན་ཟེར་ན་དང་ཚ་ཟེར་ན་གཅིག་པོ་ཁོ་རང་ཁྱོད་ལ་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཉོ་ལ་དེ་ནས་ངོ་བདེན་ཆེ་ན་ཡིན། དེ་མ་གཏོགས་ཡང་རང་རང་སོ་སོ་གི་གཟུགས་གསར་པུ་ར་གར་ཡང་ན་ཚ་མེད་ཟེར་ན་སྐྱབས་སུ་མ་འགྲོ་བ་འུ་ཐུག་མ་གཏོགས། དེ་ནས་བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཟེར་མི་འདུག་བྱང་ཆུབ་བར་དུ་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཁོ་རང་ང་རང་དེ་ནས་ནེམ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་མ་ཐོབ་ཀྱི་བར་དུ། ང་རང་ནེམ་ང་རང་གི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ जड़ ཁོ་རང་ཨི་གོ་དེ་ཁོ་རང་སྤང་ཅིག་ཨི་གོ་དེ་ཁོ་རང་ जड़ ནས་འུ་ཁ་རེ་མ་བཟོ་ཧྲུལ་པོ་ཅག་དེ་ནི་ང་འུ་སངས་རྒྱས་ལ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་གི་ཡིན་ཟེར་ནས། དེ་ནི་འུ་ཐུག་གྲུབ་པ་བསམ་བློ་ཁྱེར་ཅིག་དེ་ནི་འུ་ཐུག་གྲུབ་པ་བསམ་བློ་ད་ཙུག་སེ་ད་ཅིག་ grow བཟོ་དགོས་ཞུ་བ་ཟེར་ན། དེ་ནི་ད་མི་ལྟ་བུ་གཅིག་པ་ཡོང་མ་ཡིན། མི་ལྟ་བུ་འུ་ उपाय གཅིག་གཅིག་པུ་བཟོ་དགོས་ཞུ་ཟེར་ན། དིང་ཟེར་ན་ག་བ་མི་100་ཡོད་ན་དེ་ནི་ཁོ་རང་བསམ་བློ་100་འདྲ་མི་འདྲ་བ་100་དགོས། དེ་ནི་ interest འདྲ་མི་འདྲ་100་དགོས། अलग ཁོ་རང་བ་མི་ལྟ་བུ་ अलग अलग བ་འོ་དེ་བི་ལ་དེ་ནི་རང་རང་སོ་སོ་ལ་འུ་ཐུག་གྲུབ་པ་གི་བསམ་བློ་ཙུག་སེ་ཡོང་ར་བ་ཧེ་ན། ལས་ཅི་དཔེར་ན་རྗེས་སེ་གི་ཆོས་མེད་པོ་ན་འུ་ཐུག་གྲུབ་པ་བསམ་བློ་ཡོང་ར་བ། སངས་རྒྱས་ཀྱི་དེ་ནི་ཡང་ཆོས་ཀྱི་སིལ་ན་འུ་ཐུག་གྲུབ་པ་བསམ་བློ་ཡོང་ཅི་དྲག་པ། དེ་ནི་འོ་དེ་རང་རང་སོ་སོ་གི་སེམས་ཁམས་རང་རང་སོ་སོ་གི་བསམ་བློ་དང་བསྟུན་བྱས་འོ་དེ་བེད་སྤྱོད་དགོས་ཤེས་དགོས་ཡིན་ཅི་འདོད་ན། འོ་དེ་ཨ་ནི་སངས་རྒྱས་ལ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་བ་ཟེར་ནས། ད་འུའི་ཕྱིའི་སངས་རྒྱས་ཟེར། ཕྱིའི་སངས་རྒྱས། དེ་ནས་ཆོས་ལ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཅི་ཟེར་ཡིན་ཅི་འདུག་པ་ཟེར་ན། དེ་ནས་དོན་དག་རྡོག་རྡོག་དེ་རི་ཨ་ལི་ཊི། ཆོས་ཟེར་མཁན་དེ་བདེན་པ། ད་ཉི་མ་དེ་རིང་ནས་བཟུང་སྟེ་ང་ मैं सच के अलावा किसी को नहीं मानूंगा ཟེར་ནས། ད་གང་ལྟར་ཆོས་ལ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་ཟེར་མཁན་དེ་ཁོ་རང་ सच ལ་བདེན་པ་ལ་རི་ཨ་ལི་ཊི་ལ་ཁོ་རང་རང་རང་སོ་སོ་གི་དེ་ནི་ཁོ་རང་ང་བདེན་ཆེ་ཧན། དེ་མ་ནི་ཁོ་རང་རི་ཨ་ལི་ཊི་ सच ལ་དེ་ནི་ཁོ་རང་བདེན་ཆེ་ཧན་མ་གཏོགས། Reality के अलावा मैं किसी पर भरोसा नहीं करूंगा। ཆོས་ཟེར་མཁན་དེ་ཡིན་གྱི་ཁོ་རང་རི་ཨ་ལི་ཊི་ཡིན་ནོ་ཡིན་གྱི། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ཊི་ཅིང་། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གསུངས་པ་འདི། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཅི་གསུངས་པ་བ་ཟེར་ན། དེ་ནི་ལབ་སྙན་པོ་སྟེ་འཇུ་འཇུ་མ་བཏང་བ་དྲང་པོ་བཤད་ན། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་མང་པོ་ཞིག་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྐོར་ལ། རྒས་འགྲོ་བ་ན་འགྲོ་བ་ཚ་འགྲོ་བ་ཤི་འགྲོ་བ་འོ་དེ་སྐོར་ལ་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྐོར་ལ་མི་སྣང་པོ་དེ་མང་པོ་བཤད་པ་མི་འདུག་པ་ཞིག། एक तरह से དེ་ནི་ཁོ་རང་རི་ཨ་ལི་ཊི་ཡིན་ནོ་བདེན་པ་ཡིན་ནོ་ཡིན་གྱི། དེ་ནི་བ་རྒྱ་འུའི་བདེན་པ་རྒྱ་ལ་ཉུང་སེ་ཞིག་སྐབས་བདེན་པ་རྒྱ་བེ། དེ་ནི་ཁོ་རང་ནེམ་ཅིག་རྫུན་མ་ཅོག་ཙེ་ཞིག་ནེམ་ fake reality། ཅིག་བྱ་རྒྱ་ཡིན་ན་ནེམ་ཅིག་ད་ཀི་རིམ་འདྲ་མི་འདྲ་བེ་བདེ་མོ་བདེ་མོ་ཅོག་ཙེ་མཐོང་ན། དེ་ནི་མི་གི་མཉམ་པོ་འགྲོ་ཟེར་ན་ཡང་དཀར་རོ་བཟོ་ན་བདེ་མོ་མཐོང་ན། གོ་ལ་ཡིན་ན་ཡག་པོ་མི་གི་མཉམ་པོ་དེ་ནི་ཁོ་རང་སེམས་ལ་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་ན་ཡང་ཅིག་སྡུག་བསྔལ་མེད་མཁན་ཅོག་ཙེ་ཞིག་སྐྱིད་པོ་མི་རང་ཡོད་མཁན་ཅོག་ཙེ་ཞིག་སྟོན། ད་ fake reality འུ་ཐུག་གྲུབ་པ་བྱས་ཅིག་དེ་ནི་བ་གི་མི་ཚེ་དེ་བུ་འདྲ་ཡིན་གྱི་འདུག་ཡིན་གྱི། དེ་ནི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གསུངས་ན་དེ་ནི་ཁོ་རང་ཉོ་རང་ no matter how much you try ཉོ་རང་ཙམ་ཁོ་རང་མི་རྒྱ་ལ་བདེ་མོ་ཡོད་མདོག་མདོག་སྐྱིད་པོ་ཡོད་མདོག་མདོག་ཙམ་འཁྲབ་སོང་བ་ཡིན་ན་ཡང་། ཁོ་རང་སྡུག་བསྔལ་མེད་ད་དིང་ཆ་མ་འོ་དམ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་མང་དུ་འགྲོ་བ། དེ་ནི་ཅི་བེ་དགོས་ཞུ་བ་ཟེར་ན་ཁོ་རང་ accept the reality ཨ་ནི་ཁོ་རང་སྐྱེ་རྒ་ན་འཆི་གི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་མཁན་དེ། དེ་ནི་བ་རྒྱ་གི་མི་ཚེ་ནང་ལོགས་ལ་དང་ཤོས་ལ་སྐྱེ་བའི་སྡུག་བསྔལ། དེ་ནི་ན་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་བ། འཆི་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་བ། རྒས་པའི་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་བ། དེ་ནི་འུའི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ཁོ་རང་གཙོ་ཡིན་ན་མ་ན་དེ་ནི་ཁོ་རང་ངའི་མི་ཚེ་དེ་ཁོ་རང་ད་འོ་དེ་བ་གི་ spiritually mature ཆགས་ན་དེ་ spiritually mature བ་གི་ནཱ་ཊྲོས་ཐི་མ་ཐི་ཟེར་ཞོ་མི་འདུག་སྤི་ཏི་སྐད་ལ། དེ་ནི་ཁོ་རང་ཆོས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ནཱ་ཊྲོས་ཐི་ན། ད་ཆོས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ནཱ་ཊྲོས་ཐི་ཟེར་ཟེར་ན། དེ་ནས་རང་རང་སོ་སོ་གི་སེམས་གཏིང་ནས་ཁོ་རང་ཡ་ངའི་མི་ཚེ་ཟེར་མཁན་དེ་ཁོ་རང་ perfect ད་ནེམ་ང་ནེམ་ལོ་17 18་ལ་འུ་ཐུར་པ་བསམ་བློ་བྱུང་ཁྱུ་ན་ཡག་སོ་ཡིན་ནོ། ང་ནེམ་ལོ་17 18་ནས་ཁོ་རང་ངའི་མི་ཚེ་ནང་ལ་དགའ་བ་ཡོང་ང་སྡུག་པོ་ཡོང་ང་མི་འདྲ་མི་འདྲ་མཉམ་པོ་ཐུག་ག་མི་མ་དགའ་ཡོང་ང་དགའ་ཡིན་ཡོང་ང་དེ་ནས་ཅིག་ངའི་བསམ་བློ་ཐམས་ཅད་འགྲུབ་ག་མ་འོ་དེ་ཁོ་རང་སེམས་གཏིང་ནས་ཁོ་རང་ accept ཅིག་བཟོ་ཁྱུ་སོང་བ་ཡིན་ན་ངོས་ལེན་ཅིག་བཟོ་ཁྱུ་སོང་བ་ཡིན་ན། དེ་ནས་འོ་ད་སང་བ་རྒྱ་འཁྲུག་པ་ झगड़ा དྲག་པོ་དེ་འོ་དེ་ accept བཟོ་ཆོག་ག་ཡིན་གྱི་མི་འདུག་ཡིན་གྱི་དེ་འདི་མང་དེ་དེ་ནས་ཁོ་རང་ཅིག་ནེམ་མི་ཚང་ཅིག་གི་ནེམ་ family ཅིག་གི་ནང་ལ་ཡིན་ན་དེ་ནས་ནེམ་ཅིག་གཞི་མེད་ཀྱི་འཁྲུག་ཟིན་ན་དེ་ནས་ཅིག་གི་ཟེར་འོ་ད་ང་གང་ཨེ་ནས་ཁོ་རང་ཟན་དེ་བདེན་པ་ཡིན་ནོ་ཁྱོད་ཀྱི་ནོར་དེ་ཡིན་ནོ་ཟེར་ཅིག་གི་ཟེར་མེ་ས་བྱུང་ཟེར་དེ་ནས་འོ་ཡིན་གྱི་དེ་དེ་ནས་བསམ་བློ་ཡག་པོ་བཏང་སོང་བ་ཡིན་ན་དེ་ནས། ད་འི་ལྟ་བུ་ relative truth སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གསུངས་ན། ཡིན་དེ་ནི་ཁོ་ར་ང་དྲང་པོ་ཡིན་ཁོ་དྲང་པོ་ཡིན་ཟེར་ཁོ་ར་མི་ལྟ་བུ་འོ་འདུག་ཟེར་རང་རང་སོ་སོ་གི་ illusion world ན། དེ་ནི་ལྟ་རྒྱ་ཐོས་རྒྱ་འཇུག་འཇུག་ཆེན་མོ་མེད་ཀྱི་དབང་གིས་དེ་ནི་སྡུག་བསྔལ་མང་པོ་ཅིག་ཡོང་ན། དེ་ནི་དེའི་སྟེང་དུ་དེ་ནི་ ego ཆེན་པོ་བྱུང་སོང་བ་ཡིན་ན་དེ་ནི་ཁོ་ར་ཁྱོད་ཀྱིས་ཅི་བྱས་ན་བྱས་མ་བྱས་ན་མ་བྱས་ང་དྲང་པོ་ཡིན་ང་ཁྱོད། ཁོ་རང་ང་གང་ཟེར་འདི་ཁོ་རང་ཁ་ལ་ཉན་དགོས་ཟེར་འཕྲོ་པ་ཞིག་འོ་ཐུ་འཕྲོ་པ་གི་བསམ་བློ་མི་ནང་པ་དེ་ develop ཆགས་སོང་བ་ཡིན་ན་དེ་ནི་སྡུག་བསྔལ་མང་དུ་འགྲོ་ན་དགའ་བོ་སྡུག་པོ་མང་དུ་ཡོང་ན་ཡོང་བ་ཡིན་གྱི་འདུག་དེ་ནི་ཁོ་རང་ནང་མི་གཅིག་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་མི་གཅིག་ཉུང་ཟད་ཡ་བློ་རྒྱ་ཆེན་པོ་འཕྲོ་པ་ཞིག་བློས་བཏང་ཐུབ་མཁན་འཕྲོ་པ་ཞིག་མི་གཅིག་འོ་ང་དྲང་པོ་ཡིན་ཁྱོད་ཐུ་བ་ཡིན་ནོ་ཟེར་སོང་བ་ཡིན་ན། འོ་དེ་ལ་ཅིག་ཁ་ལེན་ཚིག་སྡུག་མ་ལོ་བ་བྱས། དེ་ནི་ཁོ་གི་གང་ཟེར་གྱི་ཉུང་ཟད་ accept བཟོ་བཅུག་དེ་ནི་ཁོ་ཡང་ཅི་ག་ནས་མེད་དེ། མི་གཞན་མ་ཅིག་གིས་རང་རང་སོ་སོ་ལ་ཐུ་བ་བྱེད་སོང་ན་ཡང་ཕར་པ་ལ་ཨེག་དམ་ཐུ་བ་ཟེར་དགོས་མེད་ག་ཨེག་དམ་ཁོ་རང་ཊའིམ་སྟེགས་ཅིག་ཉུང་ཟད་ཅིག་བོར་བཏང་བ་ཡིན་ན་ དེ་ནི་མི་གཞན་མ་ཡིན་ན་ཡང་ཁོ་རང་ཞག་མ་གཅིག་གཉིས་ནས་ཁོ་རང་ realize ཆགས་འགྲོ་མི་འདུག་ཅིག་ཨོ་ང་འདྲེ་མི་ར། ད་ང་མདང་དགོང་ལ་ཁོ་ལ་མི་ནང་པ་དེ་ཐུ་བ་ཅིག་བྱས་པ་ར། ང་ཁོ་ལ་དིང་སི་ནས་ད་ནེམ་སོ་རི་འཕྲོ་པ་ཅིག་དགོངས་དག་འཕྲོ་པ་ཅིག་བྱས་ཅིག་མ་ནི་འདྲེ་མི་ར་བསམ་བསམ་འགྲོ་ཅིག अपने आप realize हो जाते། དེ་མིན་ནི་བ་ཀྱི་ཡང་ཡོང་བ་ལ་གཅིག་ཅིག་ཕར་པ་ལ་འཁྲུག་པ་བཏང་སོང་བ་ཡིན་ན། དེ་ནི་ཉོ་ཁོ་རང་ད་དུང་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ང་དྲང་པོ་ཡིན་ཟེར་ནས་འཁྲུག་པ་བཏང་ན་ལ་སོགས་པ་ཡོང་མི་འདུག་བྱས་ན། འོ་དེ་ཕི་ལ་དེ་ནི་ད་གང་ལྟར་དེ་ནི་ཆོས་ཟེར་མཁན་དེ། སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་ཟེར་མཁན་དེ་ད་ཅི་གསུང་བ་ཡིན་གྱི་འདུག་པ་ཟེར་ན། ཆོས་ཟེར་མཁན་དེ་ད་ཨ་སི་ལི་བསམ་བློ་ད་བ་ཀྱི་ཕལ་སྐད་ཐོག་ནས་ཞུས་པ་ཡིན་ན་ བདེན་པ། སངས་རྒྱས་ཀྱིས་གང་གསུངས་པ་དེ། ད་ཅིག་བདེན་པ་ཡིན་གྱི་འདུག་དྲང་པོ་བཤད་ན། མི་རྟག་པ་སྡུག་བསྔལ་བ་སྟོང་པ་བདག་མེད་པ་ཟེར་ནས། ད་ནི་མི་རྟག་པ་ཟེར་དེ་འདུ་བྱེད་ཐམས་ཅད་མི་རྟག་པ་ཡིན་པ། དེ་ནི་ཐ་ན་ཁོ་རང་ཁོང་གི་གསུང་ཁོང་གི་ཆོས། དེ་ནི་འདུ་བྱེད་ཐམས་ཅད་མི་རྟག་པ་ཡིན་ནོ་ཟེར་ནས། འོ་དེ་གཅིག་པོ་ལ་བ་ཀྱི་ནེམ་ཁོ་རང་ deep ཁོ་རང་རང་སོ་སོ་གི་ अनुभव के माध्यम से ཉུང་ཟད་ཞིག་བསམ་བློ་བཏང་ཁྱུད་སོང་བ་ཡིན་ན། བ་ཀྱི་གི་མི་ཚེ་ནང་ལོགས་ལ། ཚོད་མེད་དེ་ཡང་ཅིག་སྐྱིད་པོ་ཡོང་ན་ཞིག་ཡོང་བ་ཡིན་གྱི་འདུག་བསམ་བློ་ཡག་པོ་བཏང་ན། ད་སང་བ་ཀྱི་ལ་ཅི་ཡོད་དགོས་པ་ཟེར་ན་རྟག་འཛིན་གྱི་བློ། ཚོད་མེད་དེ་རྟག་འཛིན་གྱི་བློ། རང་རང་སོ་སོ་གི་ནེམ་ཅ་ལག་རྩ་ཆེན་པོ་ཡོད་སོང་བ་ཡིན་ན། འོ་དེ་ཅ་ལག་དེ་མི་གཞན་མ་ཞིག་ལ་གཡར་ཅིག་མི་གཞན་མ་ཞིག་གི་ཉུང་ཟད་ཅིག་གཞོམ་བཅུག་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཆག་བཅུག་སོང་བ་ཡིན་ན། འོ་ཡ་དེ་ནི་ད་དེ་ལ་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཚ་བོ་ཁྱེར་ཤོག་ཧྲོ་ལང་། འུ་ཐུ་དེ་ནི་དིང་མ་པ་ལ་མ་ཡ་ལ་སོགས་པ་འདྲ་མི་འདྲ་མང་པོ་ཞིག་བེ་ག་ཡོད་བ་ཀྱི། ད་ཨ་སི་ལི་པི་ན་ཁོ་རང་མི་རྟག་པ་གི་བསམ་བློ་ཡོད་སོང་བ་ཡིན་ན། ཉུང་ཟད་ཅིག་ཁོ་རང་ཨི་ཡ་མི་རྟག་པ་ཡིན་ནོ། ཅི་ཏོ་ཞིག་ཁོ་ན་འགྲོ་ཚ་འགྲོ། ཁོ་ཞིག་ན་གོ་འཇིག་ན་གོ་ཞོམ་ན་ཡོད་གོ་བསམ་པའི་བསམ་བློ་ཞིག་བྱུང་སོང་བ་ཡིན་ན། ཨོ་ཉུང་ཟད་ཞིག་དེ་ནི་ཁོ་རང་ལྟོ་མ་བསམ་པའི་བསམ་བློ་ཞིག་རེད་བ། ལྟོ་མ་བསམ་པའི་བསམ་བློ་ཞིག་ཉུང་ཟད་ཞིག་འོ་དེ་ཡོང་ཁྱུད་ན་ develop བཟོ་ཁྱུད་ན་ཡོང་བ་ཡིན་གྱི་དེ། དེ་ནི་ད་ནེམ་ཅ་ལག་གཅིག་པོ་མ། འོ་ཇར་གྱི་གི་མི་ཚེ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནི་ཁོ་རང་ནེམ་རང་རང་སོ་སོ་ལ་ན་ཚ་འགྲོ་བ་བྱུང་སོང་བ་ཡིན་ན། དེ་ནི་ཅིག་མི་རྟག་པའི་གི་བསམ་བློ་ཉུང་ཟད་ཞིག་ཡོད་སོང་བ་ཡིན་ན། at least ད་ཁོ་བ་ཡི་མི་ཡིན་ནོ། ང་དེ་རིང་ན་གཡས་ཟམ་ཟུར་ཟུར་ཡོད་ན་ང་ནང་མོ་ན་གར་འགྲོ་བ་བསམ་པའི་བསམ་བློ་ཞིག་ ཡོང་ཨེ། འོ་དེ་ཡོད་སོང་བ་ཡིན་ན་ཡང་ཅིག་ནེམ་ཚོད་མེད་དུ་སྡུག་བསྔལ། ང་སང་སྡུག་མེད། ང་སང་ཚ་མེད། ང་ལས་ཅི་བསགས་པ་ཡིན་ན་བསམ་པའི་བསམ་བློ་ཞིག་འོ་དེ་ཉུང་ཟད་མེད་དུ་ཆགས་ན། སེམས་ལ་སྡུག་བསྔལ་བཙུགས་ཡིན་ན་མ་ན་ཉུང་ཟད་ཀམ་བཟོ་ན་གི་ཨུ་པའི་དེ་ཡིན་གྱི་འདུག་ད་ལྟ་མི་རྟག་པ་ཟེར་དེ། དེ་ནི་མི་རྟག་པའི་བསམ་བློ་ཡོད་སོང་བ་ཡིན་ན། དེ་ནི་ནེམ་རང་རང་སོ་སོ་ད་སང་ན་གཞོན་ཡིན་པའི་སྐབས་སུ་དེ་ནི་ནེམ་ཅིག་གདོང་དང་བྱ་དང་བདག་པོ་ཡག་པོ་ཡོད་ཟེར་ན་ ང་རྒྱལ་འཇུ་འཇུ་སྐྱེ་ན་མེད་མཁན་ཅོག་ཟེར་ཞིག་ཡ་ང་ནང་མོ་ཞག་གཅིག་རྒས་འགྲོ། ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཅིག་ད་ངའི་གདོང་ཡིན་ན་རྒས་འགྲོ་ཞིག་འགྲོ། ཨ་ནི་ཁོ་རང་འགྱུར་བ་བུ་འདྲ་བསམ་པའི་བསམ་བློ་ཞིག་ཡོང་བ་དེ། འོ་དེ་ཡོད་སོང་བ་ཡིན་ན་ at least རང་རང་སོ་སོ་ལ་ནི་ཨི་གོ་ཨ་ཧང་ཀར་ཉུང་ཟད་ཅིག་མ་ཡོང་ན། དེ་ཨ་ཧང་ཀར་མ་ཡོང་སོང་བ་ཡིན་ན་མི་ཁོ་རང་གར་བསྡད་སོང་བ་ཡིན་ན་ཡག་པོ་སྐྱིད་པོ་འཆམ་པོ་མཐུན་པོ་ཡོང་བ་ཡིན། འོ་དེ་འདྲ་བ་ཞིག་དེ་ནས་ཁོ་རང་འུའི་མི་རྟག་པའི་གི་བསམ་བློ་གཅིག་པུ་ལ། དེ་ནས་འོ་དེ་མི་རྟག་པ་ཡང་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཁོང་གིས་གསུངས་མི་འདུག་པ་ཅིག་འུའི་མི་རྟག་པ་ཟེར་མཁན་དེ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ང་གིས་བཟོས་པའི་འདིང་ཟེར་མ་ཡིན། དེ་ནི་ཁོ་རང་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་བྱུང་ན་ཁོ་རང་འདུ་བྱེད་ཐམས་ཅད་མི་རྟག་པ་ཡིན་ནོ། སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་མ་བྱུང་ན་ཡང་འདུ་བྱེད་ཐམས་ཅད་འོ་ལྟ་བུ་མི་རྟག་པ་ཡིན་ནོ། འགྱུར་བ་འགྲོ་བ་ཅན་ཅིག་འགྲོ་བ། རེད་བ། ཨ་ནི་ཁོ་རང་དེ་རིང་ནས་ལོ་500་སྔོན་ལ་འདུ་བྱེད་ཐམས་ཅད་མི་རྟག་པ་ཡིན་ནོ། དེ་རིང་ནས་དེ་ནངས་མོ་རྟིང་ལ་ཡང་ཁོ་རང་འདུ་བྱེད་ཐམས་ཅད་མི་རྟག་པ་ཡིན་ནོ། དེ་ནི་ཅིག་རང་རང་སོ་སོ་གི་མི་ཚེ་ལ་ནེམ་ཅིག་རང་རང་སོ་སོ་གི་ནང་མི་ནང་ལ་དེ་ནི་མི་ཧ་ལམ་ན་ཚ་ཤི་ཡ་ལ་སོགས་པ་བྱུང་སོང་བ་ཡིན་ན་ཡང་། དེ་ནི་ད་ནི་ཅིག་ངུའི་ཁར་ཀྱང་བསྡད་པ་ལས་དེ་ནི་ཁོ་གི་དོན་དག་ལ་ཨ་ནི་ཁོ་རང་འདུ་བྱེད་ཐམས་ཅད་མི་རྟག་པ་ཡིན་པ་ཤེས་བཞིན། ཁོ་ཡི་ཕི་ལ་ཆོས་སྤེལ་ན། ཁོ་ཡི་ཕི་ལ་དགེ་བ་སྤེལ་ན། ཁོ་ཡི་ཕི་ལ་དེ་ནི་ཡང་ཅིག་ཞབས་བརྟན་བཟོ་ན་ལ་སོགས་པ་ཉུང་ཟད་ཡོང་བ་ཡིན། དེ་མ་ནི་འུའི་མི་རྟག་པའི་བསམ་བློ་མེད་སོང་བ་ཡིན་ན། དེ་ནི་ཁོ་རང་རྟག་འཛིན་གྱི་བློ་ཁར་ཀྱང་ཡོད་སོང་བ་ཡིན་ན། དེ་ནི་ནེམ་རང་རང་སོ་སོའི་ནང་མི་ལ་ལོ་10་ཀུན་འཕྲོ་པ་60་ཀུན་འཕྲོ་པ་ཤི་ན་ཚ་བྱུང་སོང་བ་ཡིན་ན་ཁོ་རང་ཚོད་མེད་དེ་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་མི་འདུག་བྱས་ན། འོ་དེ་ཕི་ལ་དེ་ནི་འུའི་འདུ་བྱེད་ཐམས་ཅད་མི་རྟག་པ་ཟེར་དེ་ཡང་དེ་ནི་ཁོ་རང་ཅིག་ཡིན་གཅིག་དེ་ད་སྡུག་བསྔལ་ཀམ་བཟོ་ན་གི། ད་ reality एक तरह से सच है། ཡིན་ན་ཡང་བ་ཀྱི་འུའི་ सच དེ་འཇུ་ཞིག་ accept བཟོ་མི་ཤེས་ཀྱོག་སེ་ཞིག་ཡོང་མི་འདུག་བྱས་ན། འུ་ཅི་ཧིན་དི་ལ་མི་དེ་ सच हमेशा कड़वा होता है ཟེར་འགྲོ་བ་ཞིག་ཁོ་འདུ་བྱེད་ཐམས་ཅད་མི་རྟག་པ། ཟག་བཅས་ཐམས་ཅད་སྡུག་བསྔལ་བ་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནི་ཡིན་གཅིག་དེ་ཁོ་ reality ཡིན་ནོ། བདེན་པ་ཡིན་ནོ། དེ་ནི་ཁོ་རང་བདེན་པ་དེ་བ་ཀྱི་ accept ངོས་ལེན་འཇུ་བཟོ་མ་ཁྱུད་ཆེ། དེ་ནི་ཅིག་ནམ་ཡིན་ན་ཡང་འོ་དེ་བདེན་པ་ལས་ཐག་རིང་དུ་འགྲོ་ན། ཅིག་མེ་ལོང་འཕྲོ་པ་ལྟོས་བཞིན་ནེམ་ just ཁོ་རང་ appearance ཟེར་གོ་ཤུ་པ། སྣང་བ་ཙམ། ད་ཁོ་རང་བ་ཀྱི་འཁྲུལ་ཞིག་དེ་ནི་གང་སྣང་བ་དེ། རང་རང་སོ་སོ་གི་མིག་ལ་གང་སྣང་བ་དེ་ཁོ་རང་བདེན་པ་ཡིན། གང་སྣང་བ་དེ་བདེ་མོ་ཡིན། གང་ང་རང་གི་ཞིམ་པོ་ཚོར་བ་དེ་ཞིམ་པོ་ཡིན་ཟེར། འུའི་བསམ་བློ་གི་དེ་ནི་ develop བཟོས་བཟོས། དེ་ནི་ཅིག་མི་གཞན་མ་ཅིག་གིས་རང་རང་སོ་སོ་གི་བསམ་བློ་དང་ opposite བྱས་སོང་བ་ཡིན་ན། དེ་ནི་འོ་དེ་ཡང་ accept བཟོ་མ་ཁྱུད། དེ་ནི་རང་རང་སོ་སོ་གང་མཐོང་བ་དེ་ reality ཡིན་ན། དེ་ནི་མི་གཞན་མ་གང་མཐོང་བ་དེ་ཡང་ reality ཡིན་མ་ཆོག་པའི་རྒྱུ་མཚན་འཇུ་འཇུ་མེད་ཀ་གཅིག་པ་ཡིན་ནོ། ཡིན་གཅིག་དེ་ནི་བ་ཀྱི་ལ་འོ་དེ་བསམ་བློ་ཤུགས་ཆེན་པོ་འོང་འཇུ་དོ། འོ་དེ་ཕི་ལ་དེ་ནི་ཆོས་ལ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་ཟེར་མཁན་དེ་མི་ནང་པ་དེ་ important ཡིན་འཇུ། ཡིན་གཅིག་ད་ཆོས་ལ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་ཟེར་མཁན་དེ་ एक तरह से བདེན་པ་ལ་ཁོ་རང་ आज से मैं सच के अलावा किसी को नहीं मानूँगा ཟེར་འགྲོ་བ་ཞིག་ནི་ཡིན་གཅིག་ཆོས་ལ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་ཟེར་མཁན་དེ་ཡིན་ན། ཆོས་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཆོས་ལ་ད་ནེམ་ཅིག་བ་རྒྱ་ད་སློབ་སྦྱོང་བེད་དུ་བུད་སོང་ན་ནི་ཟིན་ན་མེད་ཀ་འཇོག་ཟེར་ཞིག་ད་ནེམ་ཉན་ཐོས་ཀྱི་ཐེག་པ་དེ་ནི་ཐེ་ར་ཝ་ད་གི་ཆོས་ཏི་རི་པི་ཊ་ཀ་དེ་ནི་མ་ཧཱ་ཡ་ན་གི་ཏི་རི་པི་ཊ་ཀ་བཛྲ་ཡ་ན་གི་ཏི་རི་པི་ཊ་ཀ་ཟེར་ད་ཆོས་ཚོད་མེད་དེ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ལོ་ 45 དམ་པ་ཆོས་གསུངས་པ་ཡིན། འོ་དེ་དག་པོ་ལ་དེ་ནི་ནེམ་སློབ་སྦྱོང་བེད་དུ་བུད་སོང་ན་ཚོད་མེད་དེ་མང་པོ་གོ། ད་སློབ་སྦྱོང་མ་བྱས་པ་ཅིག་ཡང་རང་རང་སོ་སོ་གི་སྒོམ་རྒྱབ། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གང་གསུངས་པ་འདི་རང་རང་སོ་སོ་གི་ practically ཉུང་ཟད་ཉུང་ཟད་རང་རང་སོ་སོ་གི་ दैनिक जीवन ནང་ལོགས་ལ་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཉིན་རེ་གི་མི་ཚེ་ནང་ལོགས་ལ་ apply བཟོ་ཁྱུ་སོང་བ་ཡིན་ན་ གཙུག་ཡིན་ན་མ་ན་ relax མི་ཚེ་མི་ནང་པ་དེ་ལྷོད་ལྷོད་ཅིག་ཡོང་ཆོག་ས་ཞིག་དེ་མ་ནི་ནེམ་མི་ཚེ་ཡིན་ན་ཡང་ཅིག་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་དཔལ་འབྱོར་ཙམ་ཡོད་སོང་བ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནི་འུའི་ཆོས་ཀྱི་གོ་བ་འཇུ་མེད་སོང་བ་ཡིན་ན་དེ་ནི་ནེམ་མི་ཚེ་ཚ་ཁ་ཚིག་གི་མི་ཚེ་ལིང་ལིང་ཆོག་ས་ཞིག་སྐྱིད་པོ་ཅི་ཅང་མེད་མཁན་ཅིག་ཅི་ཡོད་ན་ཁོ་འདོད་པ་ཁ་ན་མེད་མཁན་ཅིག་འོ་དེ་མི་གི་ཆོས་ཉིད་ཡིན་རྒྱུ་དེ་ཡིན་གཅིག་བ་རྒྱ་ལ་ཅིག་ ཡོང་མི་རབས་ཅིག་ཙམ་ཡོད་ན་འོ་ད་མ་གོ་ན། ཙམ་ཡོད་ན་འོ་ད་མ་གོ་ན། འདོད་པ་ཁ་ན་མེད་མཁན་ཅིག་འོ་དེ་ད་བཤད་དགོས་སུ་འཇུ་མེད་བ་དག་པོ་ཉམས་མྱོང་ experience ཡོད་ག་བ་དག་པོ་ལ། འོ་དེ་བི་ལ་དེ་ནས་ཆོས་ལ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་ཟེར་མཁན་དེ། སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཟེར་མཁན་དེ། ཆོས་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནས་བ་རྒྱ་འུའི་ term ཟེར་དགོས་ཤུ་བ་འུའི་ཚིག་ཆོས་ཟེར་ནས་བྱས་རང་མ་ནི་ཡིན་གཅིག་དེ་ སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གང་གསུངས་པ་ལ། जैसे ནེམ་ཌོག་ཊར་གྱིས་དེ་ནི་ prescription བཟོས་པ་གི་པར་ཅི་ལ་ཟེར། ཌོག་ཊར་གྱིས་གང་བྱས་པ་དེ་ལ་ཁ་ལ་ཉན་ཅིག་བུ་སོང་བ་ཡིན་ན་ནད་ན་ཚ་ཡིན་ན་གར་ན་ཁོ་རང་ཡང་འུའི་ལུས་ཀྱི་ན་ཚ་གར་ན་ལ་ཡང་ཁོ་ཌོག་ཊར་དེ་ཁོ་རང་ expert ཡིན་ནོ། དེ་ནི་ཁོའི་ཁ་ལ་གང་ཟེར་ནས་ཉན་ཅིག་བུ་སོང་བ་ཡིན་ན་དེ་ནི་ཡང་བ་རྒྱ་ ཅིག་ཉུ་ཟེར་གར་ན་ཨེག་དམ་ན་ཚ་ཡིན་ན་ཡང་སྐམ་ཡོང་ན་འོ་དུ་ཡོང་མེད་པ་ཅིག་འོ་དེ་ནང་བཞིན་དེ་ནི་ཁོ་རང་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཆོས་ཟེར་མཁན་དེ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཁོང་རང་གི་ spiritual ཟེར་ད་འུའི་སེམས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་སྐམ་བཟོ་ན་ལ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གང་གསུངས་པ་དེ་ལ་ཁོ་རང་ཅིག་ད་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཡང་ ability ནུས་པ་ཡོད་ན་ནེམ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་དཔེ་ཆ་ཡོད་ཀློག་སྡེ་སྣོད་གསུམ་གྱི་སིལ། ཐོས་བསམ་བྱེད་ཀློག་ནེམ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གསུངས་པ་ནང་བཞིན། བསྲེགས་བཅད་བརྡར་བའི་གསེར་བཞིན་དུ། ལེགས་པར་བརྟགས་ལ་ང་ཡི་བཀའ། གསུངས་པ་མི་འདུག་ཅེས། जैसे कि བ་རྒྱ་ཨ་ནི་མགར་ར་གྱི་ལྕགས་བཟོ་མཁན་ནི་གསེར་བཟོ་མཁན་ནི། གསེར་བཟོ་མཁན་ཁོ་རང་གསེར་བཟོ་ཟེར་ན་ཁོ་རང་བརྡར་བཅད་ཨ་ནི་ཁོ་རང་གཏུབ། འོ་དུ་ཨ་སི་ལི་གསེར་ཨ་སི་ལི་ཡིན་ནོ་བ་མག་པ་བརྟག་མི་འདུག་ཅེས། འོ་དུ་གཅིག་པ་བརྟག་དགོས་ཤུ་གསུངས་པར། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཁོང་གིས་གསུངས་པའི་ཆོས་ལ་ཉོ་ཆར་རྒྱག་གི་དེ་ནི་ཁོ་རང་ནེམ་ जैसे कि सुनार ཁོ་རང་གསེར་ལ་ཀ་ཏྲེ་བཟོས། རག་རེ་བཟོས། པི་སེ་བཟོས་ཞིག་གསེར་ཨ་སི་ལི་ཡིན་ནོ་བ་ཡིན་ནི་མག་པ་བརྟག་མི་འདུག་ཅེས། དེ་ནི་གསེར་ཨ་སི་ལི་ཡིན་ན་དེ་ནི་ཁོ་ accept བཟོ་ན། གསེར་ཨ་སི་ལི་མ་ནི་ནེམ་བྲིམ་ན། འོ་འདུག་བཟོ་མི་འདུག་པ་ཅིག་ཉོས་ཅིག་ཁྱུར་ན། དེ་ནི་ཁོ་རང་ཁོང་གིས་གསུངས་པའི་ཆོས་ཀྱི་ལ་འོ་དེ་གཅིག་པ། ཉོས་ཆར་ཅིག་གིས་དེ་ནི་བསམ་བློ་བཏང་། དཔྱད་པ་བྱས། མི་ལ་དྲིས། ཁོ་རང་འོ་འདུག་བྱས་ཅིག་བེད་ན་འགྲིག་ག། དེ་ནི་ཡང་བ་ཧ་ལམ་ཡང་ཅིག་འཇུ་འོ་འདུག་དཔྱད་པ་བཏང་། དུས་ཚོད་བཏང་། དཔེ་ཆ་ཀློག་བུ་བཙུགས་ན་ཡང་ཅིག་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཕྱོགས་གཅིག་ན་འོ་འདུག་བཟོ་མི་འདུག་པ་ཅིག་སྔ་མ་དཔེ་ཅིག་མི་ལོ་པ་ཅིག जैसे कि མི་ཞིག་གིས་ཨ་ནི་ཁོ་རང་བྱ་ཞིག་ལ་ཧན་སི་ཞིག་ལ་ཏིར། ནེམ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་དང་དེ་ནས་ཁོང་གི་ཨ་ཅོ་ད་ལྟ་དེབ་དད། དེབ་དད་ཁོང་གཉིས། ཨ་ནི་ཁོ་རང་དེབ་དད་ཀྱིས་ཧན་སི་ལ་ཏིར་ཅིག་གཞུས་ཤིག་དེ་ནས་ཁོ་རང་ཧན་སི་ཁོ་རང་ད་ནེམ་ན་ཚ་མི་ནང་པ་དེ་མང་པོ་བ། ད་ཁོ་རང་ད་མི་ཧ་ལམ་གྱི་འོ་ད་ཡི་ཏིར་ཁོ་རང་ཨེག་དམ་མ་བཏོན་ད་ཅེ་འོ་དེ་ན་འོ་ ये तीर कहाँ से आया, किसने मारा, གང་ཅི་གང་ཅི་གང་ད་བུའི་ག་ནི་ཡོད་པ་སུའི་དྲི་མ་པ་གང་ འོ་དེ་སྐོར་ལ་ཅང་ཅང་ཁོ་རང་དྲི་བ་བཏང་ཅིག་དེ་ནས་ཁོ་རང་ཏིར་ཁོ་རང་མ་བཏོན་ད་དེ་དང་འཕྲོ་བ་ཡིན་ནོ་ས་ད། ཡང་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་གསུང་ལ་ཁོ་རང་དཔྱད་པ་བཏང་། ཅི་ནི་པ་གང་ཡིན་ནི་པ། ཁོ་རང་མི་ཚེ་གང་བཟང་འོ་ཡི་ཅིག་སློབ་སྦྱོང་གར་ཀྱང་བེ་གན་ཅིག་ཏུ་བུ་སོང་ཡིན་ན། དེ་ནས་ནེམ་ཧན་སི་ལ་ཏིར་གཞུས་ཤིག་ཏིར་མ་བཏོན་ད་ཅི། ཨ་སི་ལི་ལས་དེ་ཅི་ན་པ། སྡུག་བསྔལ་མེད་དུ་བཟོ་དགོས་ཤོ་ཡིན་ཅེ། སྡུག་བསྔལ་མེད་དུ་བཟོ་ན་ལ་འོ་ཡི་ཏིར་དེ་ निकालना है बस तीर को। ནི་ཏིར་བཏོན་སོང་ཡིན་ན་དེ་ནས་ཁོ་རང་ནེམ་ཧན་སི་ན་ཁོ་ལ་སྡུག་བསྔལ་ཉུང་དུ་ཡོང་ན། སྡུག་བསྔལ་ཨེག་དམ་མེད་ད་ཆ་མ་དེ་སྡུག་བསྔལ་ཉུང་དུ་འགྲོ་ན། དེ་ནས་ཁོ་རང་ཅིག་ཏིར་བཏོན་ཅིག་དེ་ནས་ treatment ཅིག་བཟོ་དགོས་ཤོ་འདུག་པ། ཀུ་ལུ་ཀུ་ལུ་ཅིག་བཟོ་དགོས་ཤོ། དེ་ནས་བ་རྒྱ་ཡང་དཔེ་ཆ་བཏང་རྒྱ། དཔེ་ཆ་བཏང་ད་ནི་སི་ཉིད་བཏང་རྒྱ་འོ་ད་འགྲོ་བ་ཞིག་ནོ་ཟེར། ཁོ་རང་ཏིར་མ་བཏོན་ད་ཅེ། དེ་ནས་འོ་ད་ तीर कहाँ से आया, किसने मारा, कितना दूर से मारा, तीर का कलर क्या है, འོ་དེ་སློབ་སྦྱོང་བེ་གན་འགྲོ་བ་ཞིག་དེ་ནས་འོ་དེ་ནེམ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཅི་གསུངས་པོར་པ། ཅི་གསུངས་པོ་གང་ཡིན་ནི་པ། ཅི་ apply ཅིག་ཅང་མ་བཟོ་ཅེ་རང་རང་སོ་སོ་གི་དེ་ནས་ ཉམས་ལེན་ practice ཅིག་ཅང་མ་བཟོ་བ་དེ་སོང་ཡིན་ན། དེ་ནས་ནེམ་བ་རྒྱ་གི་སྟོབས་ཆོག་ཡོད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 ་ཞིག་ཅིག་ཅང་ཟ་སི་ན་ཅིག་ཅང་ཟ་ན་མེད་གན་འགྲོ་བ་ཞིག་མི་རང་རང་སོ་སོ་གི་མི་ཚེ་ལ་ཡང་མི་ཚེ་གང་བཟང་ཁོ་རང་དཔེ་ཆ་ལྟོས་ཅིག་སིལ་ཅིག་སིལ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 ། དེ་ནས་ཁོ་རང་དཔེ་ཆ་ཤེས་ཡ་ཤེས་ཤེས་ཡང་དཔེ་ཆ་མི་ནང་པ་དེ་ཡག་པོ་ཤེས་ཡ་ཟེར་ནས་ཡང་ཁོ་རང་ཉམས་ལེན་ཅིག་ཅང་མེད་གན་ཅེ། practice མེད་གན་ཅེ། ཁོག་པ་སྟོང་པ་འགྲོ་བ་ཞིག दिमाग भरा हुआ འགྲོ་བ་ཅེ། ཁོ་རང་དེ་ནས་མན་ནང་ལོགས་ལ་ཁོ་རང་གཏིང་ནས་ཅིག་ཅང་མེད་གན་འགྲོ་བ་ཞིག་དེ་ནས་འོ་དེ་ཅེ་ཡང་ ego ཆེ་ཆེ་མ་ཡོང་ན། དེ་ནས་ཡང་ང་རྒྱལ་མ་ཡོང་ན། དེ་ནས་ཅིག་ཞེ་སྡང་མ་ཡོང་ན། འོ་དུ་ཡང་མི་འདུག་ཞེ་ན། འོ་དེ་བི་ལ་དེ་ནས་ནེམ། ཆོས་ལ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ། སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཟེར་མཁན་དེ། ཆོས་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནས་ད་ཅི་དང་འགྲེལ་བ་རྒྱབ་སྟངས་ཚོད་མེད་དེ་མང་པོ་ཡོད་གོ་དེ། དེ་ནས་ཁོ་རང་བ་རྒྱ་ལ་ལས་སླ་ཤོས་འགྲོ་བ་དེ་ཅི་ནོ་བ་ཟེར་ན་དེ་ནས་བདེན་པ་དེ། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་གང་གསུངས་པ་དེ་བདེན་པ་ཡིན་ནོ། འོ་དེ་བདེན་པ་ལ་དེ་ནས་ང་ཚུགས་ཡིན་ནོ། माना विश्वास करके जाना है। मैं अपने जीवन को, मतलब बुद्ध भगवान ने, बुद्ध ने जो भी कहा है उसको सच मानकर यानी जीवन को बिताना है ཟེར་ནས་དེ་ནས་སྐྱབས་འགྲོ་ཟེར་མཁན་དེ་ एक तरह से དེ་ནས་སྐྱབས་འགྲོའི་སྡོམ་པ། སྐྱབས་འགྲོའི་སྡོམ་པ་དང་དེ་ནས་སྐྱབས་འགྲོ་ का यानी दीक्षा རེད་བ། शरण गमन की दीक्षा और बोधिचित्त की दीक्षा ཟེར་ནས་སྡོམ་པ་གཉིས་ཞུ་ན་བ་ཡིན་ན། འུའི་སྡོམ་པ་ཉོ་དེ་ཡིན་རྗེས་བླ་མ་ཇོ་མོ་གི་སྡོམ་པ་མ། འུའི་ཇོ་མོ་ཉོ་དེ་ मतलब हर बुद्धिस्ट को मतलब ཡིན་བྱུང་བ་ཡིན་ན་ནི་ खास कर དེ་ནས་འུའི་ शरण गमन की दीक्षा། སྐྱབས་འགྲོ་གི་སྡོམ་པ་དེ་དེ་ནས་ཁོ་རང་ནང་པ་ཅིག་ཡིན་ན་ཕ་ལ་ཁོ་རང་བཙུགས་ཡིན་ན་མ་ན་ཞུ་མཁན་འགྲོ་བ་ཞིག་དེ་ནས་སྡོམ་པ་ཞུ་ཡི་ཟེར་ཟེར་ན། བ་རྒྱ་དེ་ནས་ནེམ་སྡོམ་པ་ཞུ་ཡི་ཟེར་ཟེར་ན་ཡིན་ཅེ་དེ་ commitment ཅིག प्रतिज्ञा ले रहा है, एक तरह से हम लोग དམ་བཅའ་བཟོ་ཡིན་འགྲོ་བ་ཞིག है ना། आज से ད་ཉི་མ་དེ་རིང་ནས་དེ་ནས་ང་ बुद्ध སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་དང་ཨ་ནི་ཁོང་གི་གསུངས་པ་གི་ཆོས་དང་དེ་ནས་དགེ་འདུན་ཟེར། དེ་ནས་དགེ་འདུན་ཟེར་ཟེར་ན། ད་ནེམ་བ་རྒྱ་ཡང་དཔེ་ཆ་ནང་ལོགས་ལ་དགེ་འདུན་ཟེར་མཁན་དེ་འཕགས་པའི་དགེ་འདུན་ཟེར་ནས་ནེམ་ཚོད་མེད་དེ་ཅིག་ས་ཐོབ་བསྡད་མཁན་ཅིག་སྤོང་ཆེ་བའི་འཕགས་པའི་དགེ་འདུན་ལ་སྐད་ཆ་བཤད་ག་ཡིན་ན་ཡང་ད་བ་རྒྱ་གི་ཅིག་དུས་རྒྱུན་བ་རྒྱ་གི་ཨ་ནི་ཁོ་རང་མི་ཚེ་ནང་ལོགས་ལ་འཕགས་པའི་དགེ་འདུན་ཟེར་མཁན་དེ་ जो बुद्ध भगवान ने सच कहा है उसको मतलब फॉलो करने वाले जो भी व्यक्ति है ना། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གང་གསུངས་པའི་དེ་ལ་ཡང་ཅིག་ སེམས་གཏིང་ནས་ཉམས་ལེན་འཇུག་འཇུག་མ་བཟོ་བ་བྱས་ཁ་ནས་ཏར་ཏར་ཏར་བཤད་བསྡད་མཁན་འཁྲུལ་པ་མ་འདི་བྱས། ཁོ་རང་ असली ཁོ་རང་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གང་གསུངས་པའི་དེ་ལ་ follow བཟོས་བདེན་བྱས། དེ་ནས་རང་རང་སོ་སོ་ལ་ཡིན་ན་ཡང་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཆོས་ལ་ནེམ་ངེས་ཤེས་སྐྱེ་བཅུག་ན། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཆོས་ལ་ནེམ་བདེན་བྱས་བཅུག་ན། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཆོས་ལ་དད་པ་སྐྱེ་བཅུག་ན་གི་མི་ཙམ་ཡོད་ན་ཡང་འོ་དེ་དག་པོ་ འཕགས་པའི་དགེ་འདུན་གྲུབ་པ། एक तरह से རང་རང་སོ་སོ་གི་ spiritual friend རང་རང་སོ་སོ་གི་ཆོས་ཀྱི་གྲོགས་པོ་ཟེར་ན་ཆོས་ཀྱི་གྲོགས་པོ་ཡིན་པ་འཁྲུལ་པ་ཡི་བསམ་བློ་བཏང་རྗེས། དེ་ནས་འོ་དེ་གྱི་ལ་ནེམ་ཁོ་རང་ treat ཡག་པོ་བཟོ་ན། དུས་རྒྱུན་ནེམ་འཁྲུག་པ་བཏང་ནེམ་ཅིག་ང་རྒྱལ་སྐྱེ་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་འཛིང་མོ་མ་བཏང་བ། དེ་ནས་འོ་དེ་དག་པོ་ལ་དེ་ནས་འཕགས་པའི་དགེ་འདུན་ཟེར་ན་འགྲིག་ག་ད་དང་བ་གྱི་ རང་རང་སོ་སོ་གི་རྒྱུད་ལ་སྐྱབས་འགྲོའི་སྡོམ་པ་སྐྱེ་ན་ལ་འོ་དེ་སྒྲུབ་པ། དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་ཟེར་མི་འདུག་པ། ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་ཟེར་མཁན་དེ་ད་ནི་དགེ་འདུན་ཟེར་ནོ་ཡིན་ཅེ། है ना। बुद्ध, धर्म एवं संघ। संघ ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་ཟེར་མཁན་དེ་ད་ནི། ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་ཟེར་ནས་ཅི་ཟེར་ཡིན་ནོ་བ་ཟེར་ན། ད་ जैसे कि བ་གི་དེ་རིང་ཡིན་ན་མང་པོ་ཅིག་ཚོགས་དེ་མི་འདུག་པ་ཞིག་དེ་ནས་ वैसे བ་འཇིག་རྟེན་མི་གྱ་ལས་མང་པོ་ལ་ཚོགས་ཚོགས་ཞེས། འོ་ཡ་དེ་རིང་ཅི་འུ་ཅི་ལུང་པ་ལ་ཅི་ཆུ་མི་འདུག་ཆུ་སྐོར་ལ་ཅི་ཚོགས་དགོས། ཡང་ཚོགས། ཡང་ལབ་ལོ་འདྲེ་ཅིག་བཏང་། ལབ་ལོ་འདྲེ་ནང་ལ་མི་གྱ་ལ་འཁྲུག་པ་བཏང་དགོས་ཞུ། འུ་ལུང་པ་ལ་ཆུ་བཅད་དགོས་ཞུ། བ་གྱ་ལ་ཆུ་བསྟན་དགོས་ཞུ། རང་རྒྱལ་གཞན་ཕམ་ན་སྐད་ཆ་ཁ་ཤས་བཤད་ནས་ཚོགས་འདུ་ཅིག་ཚོགས་བ། ཡང་ནས་ political reason བྱས་ནས་བ་གྱ་ཡང་ཚོགས་འདུ་ཅིག་ཚོགས་བ། འོ་དེ་ཕི་ལ་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་ཟེར་ཏེ། ད་དེང་སང་བ་གྱ་ཆོས་ཀྱི་ཕི་ལ་འུ་ཚོགས་བསྡད་མཁན་དེ་ཁོ་རང་ཚོགས་ནང་དག་པོ་ committee དག་པོ་ནས་ཁོ་རང་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ། सर्वश्रेष्ठ मतलब ཅི་ལ་ཟེར་ན་དེ་ནི་འུ་བ་གྱ་འུ་ཆོས་ཀྱི་དོན་དག་ལ་ཚོགས་ཟེར་ན། ཅི་སྤེ་ཀ་བ་ཟེར་ན་ཁོ་རང་ हम reality के बारे में बात करते हैं། བ་གྱ་དེ་ནི་ཁོ་རང་བདེན་པ་གི་དོན་དག་ལ་ལབ་ལོ་འདྲེ་བཏང་ན། བ་གྱ་དེ་ནི་བ་གྱ་གི་སེམས་ཀྱི་ ego དེ། ཉེ་རིང་ཆགས་སྡང་ཟེར་མཁན་དེ་ནོར་བསྡད་མཁན་ཡིན་ནོ། ཉེ་རིང་ཆགས་སྡང་བེད་སྤྱད་མ། ཆོས་མི་བཟང་པོ་སྤེལ་དགོས་ཞུ། ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ཆོས་ཉམས་ལེན་བཟོ་དགོས་ཞུ། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་གང་གསུངས་པ་དེ་ལ་ཉམས་ལེན་བཟོ་དགོས་ཞུ། follow བཟོ་དགོས་ཞུ་ཟེར་ཏེ། འུའི་ལོ་འདྲེ་སྐོར་ལ་འུའི་ལབ་སྐོར་ལ་བ་གྱ་གི་ discussion བཟོ། འོ་དེའི་དོན་དག་ལ་བ་གྱ་གི་ཨི་རུ་ཚོགས་བསྡད་མཁན་ཡིན་ནོ། འོ་དེ་ཕི་ལ་དེ་ནི་བ་གྱ་འུའི་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་ཟེར་མཁན་དེ་དགེ་འདུན། དགེ་འདུན་ཟེར་མཁན་དེ། དགེ་འདུན་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནི་ संघ ཟེར། ཧིན་དི་ལ་དེ་ནི་ है ना། སཾ་སྐྲྀཏ་ནང་ संघ ཟེར་མཁན་དེ་ནི་ translate བཟོས་པ་ཡིན་ཅོ་ཡིན་ཅེ། དགེ་འདུན་ཟེར་མཁན་དེ། དེ་ནི་དོན་དག་དེ་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནི་ཅིག सभी कमेटी में से དེ་ནི་ཁོ་རང་ सर्वश्रेष्ठ कमेटी། सर्वश्रेष्ठ ཆགས་སྟངས་དེ་ཅི་ཕི་ལ་ཆགས་དེ་ཡིན་ནོ་བ་ཟེར་ན་དེ་ནི། इस कमेटी में हम लोग དེ་ནི་ཁོ་རང་རང་རང་སོ་སོ་གི་དེ་ནི་ ego དེ་བདག་འཛིན་དེ་བཙུགས་སེ་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ཉུང་དུ་བཏང་དགོས་ཞུ་བ། བཙུགས་སེ་སྤང་དགོས་ཞུ་བ། འོ་དེ་སྐོར་ལ་བ་གྱ་ discuss བཟོ་ཡིན་ནོ། འོ་དེ་ཕི་ལ་དེ་ནི་འུའི་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་དགེ་འདུན་ཟེར་ནས། ཨེ་ནི་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཟེར་ནས། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཟེར་མཁན་དེ་ནི་ཁོ་རང་འུའི་ད་འུའི་ཨེ་ནི་ཁོ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཁོང་རང་དང་། དེ་ནི་ཁོང་གིས་གསུངས་པ་གི་ཆོས་དང་། ཨེ་ནི་ཁོང་གིས་གསུངས་པ་གི་དེ་ནི་ཁོ་རང་ཆོས་ལ་ follow བྱེད་མཁན་ད་ཕོ་མོ། ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ཕྲུ་གུ་བུ་མོ་ག་འདྲའི་འདྲ་བོ་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་ཁྱད་པར་མེད་ག་ད་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ནང་ལ། དེ་ནི་འུའི་དག་པོ་ལ་དེ་ནི་ང་རང་ནམ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་མ་ཐོབ་ཧྲུལ་པོ་ཅིག་དེ་ནི་ཁོ་རང་བཙུགས་ཡིན་ན་མ་ན་ཅིག साक्षी मानकर དེ་ནི་ཁོ་རང་འུའི་གསུམ་པོ་ལ་དེ་ནི་ང་དཔང་པོ་གྲུབ་པ་བྱས་ནས། དེ་ནི་ང་ཁོང་པ་གསུམ་པོ་ལ་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་སེམས་གཏིང་ནས་ विश्वास བཟོ་ཡིན་ཟེར། ཁོ་རང་ एक तरह से སྐྱབས་འགྲོའི་སྡོམ་པ་ཞུས་ཟེར་ཟེར་ན་དེ་ནི་དམ་བཅའ་ प्रतिज्ञा लेना གྲུབ་པ་ཡིན་གྱི་འདུག་དེ་ནས་འུའི་ལེན་སོང་བ་ཡིན་ན་དེ་ནས་ཅི་དགོས་པ་ཟེར། སྐྱབས་འགྲོའི་སྡོམ་པ་ལེན་ནས་ཅི་དགོས་པ་ཟེར་ན། སྐྱབས་འགྲོའི་སྡོམ་པ་ལེན་སོང་བ་ཡིན་ན། खास कर དེ་ནས་འུའི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་དེ་ནི་ཁོ་རང་སྐྱབས་འགྲོའི་སྡོམ་པ་ཞུས་ཟེར་ན་ཡང་དེ་ནས་རང་རང་སོ་སོ་གི་མཆོད་ཁང་གྲུབ་པ་བྱུང་ན་ནི་བླ་མ་གྲུབ་པ་ཞིག་ཡོད་ན་ཡག་ཤོས་ཡིན་ན། བླ་མའི་སྐུ་མདུན་ནས་ཞུས་ན། བླ་མ་མེད་ན་ཡང་དེ་ནས་མཆོད་ཁང་གྲུབ་པ་ལ་སྐུ་འདྲ་གྲུབ་པ། དེ་ནས་འུ་ཐུ་གྲུབ་པ་ཞིག་གི་མདུན་ནས་ནེམ་རང་རང་སོ་སོ་གི་ནེམ་སྐྱབས་འགྲོའི་སྡོམ་པ་ཞུས་སོང་བ་ཡིན་ན། དེ་ནས་ནེམ་བ་གྱི་ལས་ཐུ་བ། དེ་ནས་ནེམ་སྲོག་གཅོད་པ། མི་གཙང་བ་སྤྱོད་པ། མ་བྱིན་པ་ལེན་པ། རྫུན་སྨྲ་བ། དེ་ནས་ཕྲ་མ། ཚིག་རྩུབ། ངག་འཁྱལ་ཟེར་ཁོ་ན་ཐ་བའི་བེ་ག་མ་ཡི། བེ་ག་མ་ཅི་ཕི་ལ་ཟེར་ན་འོ་དེ་བེ་སོང་ན་འོ་ལམ་སང་ནེམ་ང་སྐྱབས་འགྲོའི་སྡོམ་པ་ཞུས་པ་རེད་ཡ། འུ་ཐུ་གྲུབ་པ་ང་ཟེར་ཤེས་མེད་འགྲོ་ཟེར་ཨེག་དམ་རང་རང་སོ་སོ་ལ་རི་མའིན་ཌ་རེད། འོ་དེ་ནས་ཁོ་རང་ཁ་སྐར། རྗེས་སུ་གི་ངོ་གྲུབ་པ་ཞིག་ཨ་ནི་ཁོང་སྐུ་མདུན་ནས་ཡང་སྐྱབས་འགྲོའི་སྡོམ་པ་ཞུས་པ་དང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྐུ་མདུན་ནས་སྐྱབས་འགྲོའི་སྡོམ་པ་ཞུས་པ་གཉིས་འདྲ་མ་ཡང་། ཁོང་གྲུབ་པ་ཡིན་ན་ཡང་ངོ་དུས་རྒྱུན་མཐོང་དེ་ག་ནོར་འཁྲུལ་བེ་ག་ནི་མཐོང་དེ་ག་ང་ཡང་གཅིག་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཁོང་ཁྱད་པར་མེད་ག་ཡ། ཁོའི་སྐུ་མདུན་ནས་སྡོམ་པ་ཞུས། ཁོའི་སྐུ་མདུན་ནས་སྡོམ་པ་ཞུས་པ་ང་འཇུག་འཇུག་ལྟ་ན་མེད། ཡང་ཁོ་རང་འུ་ཐུ་གྲུབ་པ་བེ་ག་ང་འུ་ཐུ་གྲུབ་པ་བེ་རིང་ཟེར་ཡང་གཅིག་ཡོང་མེད་རེད། སངས་རྒྱས་མདུན་ནས་སྡོམ་པ་ཞུས་ན་འོ་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ལ་བ་གྱ་གི་ཊ་ར་སི་ཊ་ཡོད་གོ། ཡིད་ཆེས་ཡོད་གོ། དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ཟེར་གི་འདི་ཡང་བ་གྱ་གི་རང་རང་སོ་སོ་གི་ལེ་བལ་ནས་མཐོ་བ་ཆགས་སུ་བོ་ཨེ། འོ་དེ་བི་ལ་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་མདུན་ནས་སྡོམ་པ་ཞུས་སོང་བ་ཡིན་ན་རང་རང་སོ་སོ་ནས་ལས་མཐོ་བ་བས་ཟེར་ན་ཡང་ཅིག་ཉུང་ཟད་ཅིག་འོ་ད་ང་ཨི་ཧུ་བེ་ཅི་མེད་འགྲོ་ཡ་བཙུགས་ཡིན་ན་མ་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་མདུན་ནས་སྡོམ་པ་ཞུས་པ་བསམ་པའི་བསམ་བློ་ཅིག་ཡོང་བ་ཨེ། འོ་དེ་བི་ལ་དེ་ནས་ཨི་ཧུ་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ་བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཟེར་ནས། ད་བུའི་ཨ་ནི་སྐྱབས་འགྲོ་སྐོར་ལ་བྱས། ད་སྐྱབས་འགྲོ་ལ་དེ་ནས་ཡང་དུ་རང་འགྲིག་བུ་སོང་ན་ཕྱིའི་སྐྱབས་འགྲོ། ད་བུའི་ཕྱིའི་སྐྱབས་འགྲོ། ཕྱིའི་སྐྱབས་འགྲོ་ཟེར་ཟེར་ན་ནེམ་སངས་རྒྱས་ཟེར་མཁན་དེ་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་འོ་རང་རང་སོ་སོ་ལས་ཨ་ལག་ཅིག་ཕི་ད་ནས་ཡོད་གོ། སངས་རྒྱས་ཟེར་མཁན་དེ་ཁོང་ལ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ། ཆོས་ཟེར་མཁན་དེ་ཁོང་གིས་གསུངས་པ་གི། ཨ་ནི་དགེ་འདུན་ཟེར་མཁན་དེ་ཁོང་གང་གསུངས་པ་དེ་ལ་ཕོ་ལོ་བྱས་ན་དེ་ནི་བདེན་ཆེ་ན་ विश्वास करना གྲུབ་པ་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་ནང་གི་སྐྱབས་འགྲོ་ཟེར་ཡོང་བ་ད་ཡང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་གཞུང་ནང་ལ་ནང་གི་སྐྱབས་འགྲོ། དེ་ནས་ཡང་ཨ་ནི་བུའི་ཧིན་དུ་རྒྱ་རང་འོ་དེ་གི་སྟབས་དེ་ནི་ बौद्ध धर्म དང་ हिंदू धर्म གཉིས་ཁྱད་པར་ཅི་འདུག་པ། ཁྱོད་རྒྱ་ बुद्ध भगवान को मानते དེ་ནི་ཁོ་རྒྱ་དེ་ནི་ཤིབ་དང་དེ་ནི་བྷྲ་མ་འོ་དེ་རྒྱ་ལ་མ་ནི་བཟོས་གཅིག་པ་ཡིན་ནོ་ཟེར་ཟེར་ན་གཅིག་པ་ཡིན་གྱི་མི་འདུག། དེ་ནི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ནང་གི་སྐྱབས་འགྲོ་ཟེར་ཟེར་ན་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་བུ་གཞི་ खास कर महायान बौद्ध धर्म ནང་ལ་ཅི་བཤད་འདུག་པ་ཟེར་ན་དེ་ནི་བ་སེམས་ཅན་དག་པོ། བ་སེམས་ཅན་དག་པོ་ཁོ་རང་ཡུལ་འདོད་མ་ནི་སངས་རྒྱས་ཡིན་ནོ་ཟེར། མ་ཏི་ལབ། བ་སེམས་ཅན་དག་པོ་ལ་སེམས་དགོས། བ་རྒྱུད་ཀྱི་སེམས་དེ་དེ་ནི་ཁོ་རང་ཅིག་ཚོད་མེད་དེ་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ཅིག་ད་གནས་སྐབས་ཅིག་བ་རྒྱུད་ལ་ནེམ་ཏད་ཀ་ལིག་བ་རྒྱུད་ལ་ནེམ་ཊེམ་པོ་རེ་ལི་བ་རྒྱུད་ལ་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་ཕྲག་དོག་ང་རྒྱལ་ཉུ་ཚེ་ཉུ་ཚེ་ཡོང་སོང་བ་མ་ནི་བ་རྒྱུད་ཀྱི་སེམས་ཀྱི་ནེ་ཅར་དེ་ཅི་ནུས་པ་ཟེར་ན། འོ་ད་བ་རྒྱུད་ཀྱི་སེམས་ཀྱི་ནེ་ཅར་དེ་དེ་ནི་ཁོ་རང་གསལ་སྟོང་ཟུང་འཇུག་ཟེར་གྲུབ་པ་དང་དེ་ནི་བ་རྒྱུད་ཀྱི་སེམས་ཀྱི་ནེ་ཅར་དེ་ཁོ་རང་བུདྡྷ་ཡིན་ནོ། རྗེས་སུ་གི་བ་རྒྱུད་ཀྱི་སེམས་ཀྱི་ནེ་ཅར་དེ་ནི་གནམ་སྔོན་པོ་ནང་བཞིན་ཡིན་ནོ། གནམ་སྔོན་པོ་ནང་བཞིན་ཉེ་རིང་ཆགས་སྡང་མེད་པའི་བཏང་སྙོམས། ཉེ་རིང་ཆགས་སྡང་དང་བྲལ་བའི་བཏང་སྙོམས་ལ་གནས་པར་གྱུར་ཅིག་ཟེར་བ་ཅིག་སྐྱོར་མེད་དེ། འོ་དེ་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ཊེམ་པོ་རེ་ལི་ནི་གནམ་སྔོན་པོ་ལ་དེ་ནི་སྤྲིན་འདྲ་མི་འདྲ་དཀར་པོ་ནག་པོ་རྒྱག་གི་འབྲས་བུ་དེ་བ་ནང་བཞིན་བ་རྒྱུད་ཀྱི་སེམས་ལ་དེ་ནི་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་ཕྲག་དོག་ང་རྒྱལ་ཉུ་ཚེ་ཉུ་ཚེ་སྐྱེས་སོང་བ་མ་ནི་དེ་ནི་ཁོ་རང་ཨ་སི་ལི་རི་ཡ་ལི་ཊི་དེ་ཁོ་རང་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དེ་ནི་ཁོ་རང་སེམས་ཀྱི་རི་ཡ་ལི་ཊི་དེ་ད་ སངས་རྒྱས་ཡིན་ནོ་ཟེར་ནས་བཤད་དགོས། འོ་དེ་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཤེས་ཀྱི་དེ་ནི་འོ་དེ་ལ་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་ན་འོ་དེ་ཤེས་ཀྱི་འོ་དེ་ལ་བེད་ཁོ་རང་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ दृढ़ विश्वास के साथ དེ་ནི་ནེམ་ཅི་ཟེར་བ་ཞུ་བ་ད་ལས་པའི་སོང་བ་ཡིན་ན་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ལ་སྐྱབས་སུ་འགྲོ། ད་བུའི་ནང་གི་སྐྱབས་འགྲོ། ད་བུའི་ཡང་ཉུ་ཚེ་གལ་ཆེ་གྲུབ་པ་ནི་ཇི་བུའི་ཁ་སྐར་དེ་ནི་ महायान बौद्ध धर्म དང་དེ་ནི་ཝུ་ཇི་ཝ་ཇར་ཡན། ཝུ་ཇི་ཊི་བེ་ཊན་བོད་ཀྱི་དེ་ནི་ཝ་ཇར་ཡན་ནང་ལོགས་ལ་ཚོད་མེད་དེ་མང་པོ་ཤེས་ཀ། དེ་ནི་སྔོན་མ་ཕྱིའི་སྐྱབས་འགྲོ་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནི་ད་ཐེ་ར་ཝ་དང་དེ་ནི་ཁོ་ར་ཤྲི་ལང་ཀ་བར་མ་ཐའི་ལེན་ནང་པ་ཡིན་ནི་སུ་དེ་བུའི་བ་དག་པོ་གི་དེ་ནི་བུའི་སྐོར་ལ་ཤེས་ཀ་ཡིན་གྱི་འདུག་ཡིན་ན། དེ་ནི་བུའི་བྱས། སྐྱབས་འགྲོ་བྱས། དེ་ནས་སྐྱབས་འགྲོའི་འགོ་ལ། དེ་ནས་སེམས་བསྐྱེད་ཟེར་ཡ་ད་སེམས་བསྐྱེད་བོ་དྷི་ཙིཏྟ་ཟེར་མི་འདུག་ཞེ་ན། བོ་དྷི་ཙིཏྟ། ཚིག་རྐང་ཕྱི་མ་གཉིས་པོ་གི། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག་ཟེར་འོ་དེ། ཚིག་རྐང་ཕྱི་མ་གཉིས་མེད་ར་བྱས། ཚིག་རྐང་ཕྱི་མ་གཉིས་པོ་གི་ཅི་སྟོན་པ་ཡིན་གྱི་འདུག་པ་ཟེར་ན་དེ་ནས་སེམས་བསྐྱེད་ཟེར་བས། འོ་ཞིག་བྷོ་ཊི་སྐད་ལ། ཆོས་སྐད་ལ། དེ་ནི་སེམས་བསྐྱེད་ཟེར་མཁན་དེ་སེམས་པ་བསྐྱེད་དགོས་ཞུ་ཟེར་ནས་ཀྱི། དེ་ནི་སེམས་པ་ག་ཟུག་གྲུབ་པ་བསྐྱེད་དགོས་ཞུ་པ་ཟེར་ཟེར་ན། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་བསྐྱེད་དགོས་ཞུ་ཟེར་རང་རང་སོ་སོ་གི་རྒྱུད་ལ། དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་མཁན་དེ་ག་ཟུག་གྲུབ་པ་ཅིག་ལ་ཟེར་བ་ཟེར་ན། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག་ཟེར་ནས། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས་ཀྱིས་ཟེར་ན་ཧ་མ་གོ་འཇུ་མེད་ག་དེ་ནི། ད་ང་རང་གིས་དེ་ནི། ད་ཉི་མ་དེ་རིང་ནས་བཟུང་སྟེ་དེ་ནི་སྦྱིན་སོགས་ཟེར་ན་མི་ལ་སྦྱིན་པ་བཏང་ན། ཨ་ནི་རང་རང་སོ་སོ་གི་སྐྱབས་འགྲོ་ཡི་སྡོམ་པ་ནན་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡོམ་པ་ནན་གྱི་སྡོམ་པ་བསྲུང་ན། ཨ་ནི་རང་རང་སོ་སོ་གི་མི་ཞིག་གིས་རང་རང་སོ་སོ་ལ་ནེམ་ཚིག་ངན་ཚིག་སྡུག་བྱས་སོང་བ་ཡིན་ན་འོ་དེ་ལ་ཁོང་ཁྲོ་མ་སྐྱེ་བ་བྱས། ཁྲོ་མ་ལ་འུ་མ་ཐུག་པ་བྱས། དེ་ནི་བཟོད་པ་སྒོམ་ན། དེ་ནས་རང་རང་སོ་སོ་གི་དུས་རྒྱུན་དུ་ཆོས་ཉམས་ལེན་བེད་ན་ལ་བརྩོན་འགྲུས་བརྩམས་ན། ཨ་ནི་བརྩོན་འགྲུས་ད་བརྩོན་འགྲུས་ཟེར་ན་རུས་སྐྱེས་ན། ད་བ་ཀྱི་ལེ་ཛི་མི་ན་གོ་ཡ་བ་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་ཀྱི། ད་ཡ་ད་ནང་མོ་བྱེད་རིན་གནངས་བྱེད་རིན་གཞེས་བྱེད་རིན་དེ་ནི་སྒོམ་གྲུབ་པ་ཞིག་ན་ཡ་ད་ནང་མོ་ནང་མོ་ནང་མོ་སུ་ལུས་པུས། དེ་ནས་མི་ཚེ་འུ་འདྲ་ཟིན་འགྲོ་མི་འདུག་བྱས་ན། རུས་སྐྱེས་ཀྱི་སྡུག་རུས་ཀྱི་ཅི་ཨ་ནི་ག་བ་ཡོད་ན་ཡ་ཉུ་ཚེ་ཉུ་ཚེ་གི་བེད་ན། དེ་ནས་བསམ་གཏན་ཟེར། བསམ་གཏན་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནི་སྒོམ་བགྱིམ་ན་རང་རང་སོ་སོ་གི་སེམས་པ་མ་རུང་བ་དེ་ཚོ། མི་གཞན་མ་ཅིག་གིས་དེ་ནི་རང་རང་སོ་སོ་ལ་ཨ་ནི་ཅིག་གིས་ང་ལ་ཐུ་བ་བྱས་བྱུང་ན། ད་ཁོ་རང་འོ་དེ་ཐུ་བ་གི་བསམ་བློ་དེ་བར་བར་འཁོར་ཡོང་ན་ཁྲོ་བ་ཡོང་མེད་རེད། ཁོ་ལ་ང་ཅི་གཏོང་བྱས་བྱུང་མ་ནི་འགྲིག་སམ་མི་འགྲིག་བསམ་བསམ་འགྲོ་བ་ཞིག་འོ་དེ་ཐུ་བ་ཡིན་གྱི་དེ་འོ་དེ་གི་ཉུང་ཙེ་calm down འོ་དེ་གྲུབ་པ་བསམ་བློ་མེད་དུ་བཟོ་ན་ལ་དེ་ནི་ཡ་ཁོ་ང་ལ་ཨ་ནི་ཁོ་རང་མདང་ད་ཞག་མ་དྲུག་དུས་སྔོན་ལ་བྱས་པ་ཡིན་ནོ། དེ་ནི་ང་རང་གི་just ཁོ་རང་སེམས་ནང་ལ་བཟུང་བསྡད་ད་མ་ནི་ཁོ་རང་ཁོ་ལ་ནི་རྣམ་རྟོག་ཅི་ཅང་མེད་ག་བསམ། འོ་དེ་གྲུབ་པ་བསམ་བློ་ད་བཙུགས་ཡིན་ན་མ་ནི་ཨའི་ཌི་ཡ་སང་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཐབས་ལམ་ཅིག་བཏང་ནས་རང་རང་སོ་སོ་གི་མི་ལ་འཁོན་འཛིན་དང་དེ་ནས་ཅིག་འོ་དེ་གི་ཀམ་བཟོ་ན། དེ་ནས་ཤེས་རབ་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནས་ཁོ་རང་རི་ཡ་ལི་ཊི་ཟེར་ཡ། དེ་ནས་ཨ་སི་ལི་ཡད་བདེན་པ་ཅི་ནོ་བ་འོ་དེ་ཤེས་ན་ལ་དེ་ནས་ཁོ་རང་འབད་བརྩོན་བེད་ན། དེ་ནས་བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས་ཀྱིས། འོ་དུ་གྲུབ་པ་དེ་ནས་ང་ཉི་མ་དེ་རིང་ནས་དེ་ནས་ང་རང་གི་དགེ་བ་ཅི་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཡང་བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས། ད་སྦྱིན་པ་ལ་སོགས་པ་ཟེར་སྦྱིན་པ་ཨ་ཏི་ཨ་དི་ཟེར་འབྲི་བ་ཞིག་ན། སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས་ཀྱིས། སྦྱིན་པ་ལ་སོགས་པ་དགེ་བ་མང་པོ་བྱས་ཀྱི་དེ་ནི་ང་རང་བསོད་ནམས་དགེ་བ་ཙམ་བསགས་ཡོད་ན་ཡང་ཨ་ནི་འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག་འུའི་དགེ་བ་དག་པོ་གིས་དེ་ནི་ཁོ་རང་ང་རང་གཅིག་པུ་མན་ད། དེ་ནི་བྱུང་ན་ནི་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཨ་ནི་ཁོ་རང་སྡུག་བསྔལ་ལས་གྲོལ་ནས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཡ། དེ་མ་བྱུང་བ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནི་ཁོ་རང་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སྡུག་བསྔལ་ལས་གྲོལ་ན་ཕི་ལ་དེ་ནི་ང་རང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་པར་གྱུར་ཅིག་ཟེར་ནས་དེ་ནི་འུའི་ཨ་ནི་ཁོ་རང་བསམ་བློ་ཇེ་ནེ་རེ་ཊི་བཟོ་ཡ། འོ་དུ་གྲུབ་པ་གི་བསམ་བློ་དེ་ནི་རང་རང་སོ་སོ་གི་རྒྱུད་ལ་བཙུགས་སེ་ཨ་ནི་འཁྱོངས་དགོས་ཤེས་དྲག་པ། རང་རང་སོ་སོ་གི་རྒྱུད་ལ་བཙུགས་སེ་སྐྱེ་དགོས་ཤེས་དྲག་པ་ཡིན་ན། འོ་དེ་ལ་དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས་བསྐྱེད་ཟེར་ཡ། ད་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་གི་སེམས་བསྐྱེད། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་བོ་དྷི་ཙིཏྟ་mind ཟེར་མི་འདུག་བྱས་ན། ད་འུ་ལ་དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས་བསྐྱེད་ཟེར་བ་ན་བྱང་ཆུབ་སེམས་བསྐྱེད། དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག་ཟེར་ནས། དེ་ནི་འུའི་ཤོ་ལོ་ཀ་གཅིག་མ་ནི་མེད་ག་ཡོད་ཅེ། ད་ཤོ་ལོ་ཀ་གཅིག་ནང་ལོགས་ལ་ཁོ་རང་ནེམ་བསམ་བློ་བཏང་དུ་བུད། སྒོམ་རྒྱབ་དུ་བུད། དེ་ནས་ཡང་discuss བཟོ་རུ་བུད་སོང་བ་ཡིན་ན་ནི་ཁོ་རང་བ་ཡི་མི་ཚེ་གང་ཚང་འུ་སྐྱབས་འགྲོ་དང་སེམས་བསྐྱེད་སྐོར་གཅིག་པོ་ལ་ཁོ་རང་ཅིག་བགྲོ་གླེང་བྱེད། ཉམས་ལེན་བྱེད། ཨ་ནི་ཁོ་རང་བཟོ་ན་ཡང་བཟོ་ན་ཡོད་དེ་གི་ཅོག་ས་ཡིན་གྱི་འདུག་བས་ན། དེ་ནས་འུ་དེ་སྐྱབས་འགྲོ་སེམས་བསྐྱེད་སྐོར་ལ་བྱེད། དེ་ནས་ད་འོ་དེ་སྒོམ་ལ་དེ་ནས་ཚད་མེད་བཞི་ཟེར་མི་འདུག་བྱས་ན། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བདེ་བ་ད་བ་དང་པོ་བཤད་ཨ། དེ་ནས་བྱམས་པ་ཚད་མེད་ཟེར་དང་ཤོ་ལ། मैत्री की भावना། ད་བྱམས་པ་ཚད་མེད་ཟེར་ལ་ད་འུ་मैत्री की भावना ཟེར་ན་མ་གོ་ཞོ་དྲི་ཡང་བ་ཧ་ལམ་གྱི་मैत्री की भावना ཡིན་ན། ཨ་ནི་བྱམས་པ་ཚད་མེད། ཨ་ནི་སྙིང་རྗེ་ཚད་མེད་དེ་ཅི་ནོ་བོ་ཟེར་ན་करुणा की भावना། ཀམ་པེ་ཤན་ཟེར། དེ་ནས་དགའ་བ་ཚད་མེད། ཨ་ནི་མུ་དི་ཏ་ཟེར་རོ། ད་དགའ་བ་ལ་མུ་དི་ཏ་ཟེར་ན་ད་ཉུ་ཟེ་ཧ་གོ་ཞིག་མེད་ར། मतलब མུ་དི་ཏ་ཟེར་ན་joy ཟེར། ད་एक तरह से मुदिता की भावना उत्पन्न करना। དགའ་བ་ཚད་མེད། དེ་ནས་བཏང་སྙོམས་ཚད་མེད་ལ་उपेक्षा की भावना ཟེར་མི་འདུག་བྱས་ན། ཨུ་པེག་ཤ་ཟེར་ན་བཏང་སྙོམས། བཏང་སྙོམས་मतलब དེ་ནས་ཅིག་ད་རྟིང་ལ་གུ་ལུ་གུ་ལུ་ཅིག་ཡོང་ང་ཡིན། དེ་ནས་དང་ཤོ་ལ་དེ་ནས་ཚད་མེད་ཟེར་མི་འདུག་ཚད་མེད་བཞི། ཚད་མེད་ཟེར་ན་immeasurable practice ཟེར་རོ། ཨིང་ལིཤ་ནང་ལོགས་ལ་immeasurable मतलब जिसका मेजर नहीं कर सकता है। मेजर नहीं करने का मतलब ཅི་ནོ་བ་ཟེར་ན་དེ་ནི་ཁོ་རང་དམིགས་པ་ཚད་མེད་པ་ཟེར་ན། ད་ཡང་དཔེ་ཆ་ནང་གི་ལ་འུ་འདྲ་ཡོང་དུས་དམིགས་པ་ཚད་མེད་པ་मतलब ཁོ་རང་ཅི་ཟེར་གྱི་འདུག་པ་ཟེར་ན་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བདེ་བ་དང་བདེ་བའི་རྒྱུ་དང་ལྡན་པར་གྱུར་ཅིག་ཟེར་ཏེ། དེ་ནི་ཁོ་རང་འོ་ཞར་གྱི་གི་དམིགས་ཡུལ་ཅིག་མེད་ར་བ་ཞིག་དེ་ནི་ཁོ་རང་དམིགས་ཡུལ་དེ་དེ་ནི་ཁོ་རང་अनंत प्राणी ཡིན་ན། འཛམ་བུ་གླིང་ན་སེམས་ཅན་ཙམ་མ་གོ་བ་ཟེར་ན་བ་རྒྱ་སེ་རུ་གྱི་ཁྱུན་ན་ཟེར་མེད་ག་ད་ཁོ་རང་ནམ་མཁའི་གར་ཁྱབ་ཀྱི་སེམས་ཅན་ཡོད་ཟེར་ནས་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཟེར་མི་འདུག་ཅི། जिस तरह से आसमान का कोई लिमिट नहीं होता है। ཡིན་ན་ནམ་མཁའ་ལ་ཚད་མེད་པ་ནང་བཞིན་ནས་བ་རྒྱ་རྡོ་བ་ཞིག་བཀོག་ན་ཡང་འོ་དེ་ནང་ལ་ཁོ་རང་འབུ་ཁོ་རང་ཞིབ་ཞིབ་ཙམ་ཐོན་ཡོང་འདུག་བས་ན། ཁོ་རང་སེམས་ཅན་ལ་གཏིང་ཟེར་ནས་ཁོ་རང་ཚད་ཡོད་ཀྱི་མི་འདུག་བས། འོ་དེ་བས་ལ་འུ་ཐུ་གྲུབ་པ་གི་ཚད་མེད་པའི་སེམས་ཅན་ལ་ཁོ་རང་ཚད་ཅི་ཅང་མེད་བསྡད་མཁན་གྱི་སེམས་ཅན་ལ་བ་རྒྱ་གི་ཅིག་རང་རང་སོ་སོ་གི་བསམ་བློ་ཞིག་བཏང་རྗེས་དེ་ནི་འུའི་དག་པོ་དེ་ནི་ཁོ་རང་ནི་བདེ་བ་དང་བདེ་བའི་རྒྱུ་དང་ལྡན་པར་གྱུར་ཅིག་ཟེར། ད་དེ་ཚད་མེད་བཞི་སྒོམ་ཟེར་ན་དེ་ནི་མདང་ངོ་གོང་དུ་ཞུས་པའི་དེ་ནི་ཨེག་དམ་ཁོ་རང་དང་ཤོ་ལ་ཁོ་རང་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་དཀའ་བོ་ཡིན་ནི་ཅི་བ་རྒྱ་ཡོང་མ། དང་ཤོ་ལ་རང་རང་སོ་སོ་ལ་ཡག་པ་རེད་ན། ང་རང་གཅིག་པུ་ནི་ང་རང་བདེ་བ་དང་བདེ་བའི་རྒྱུ་དང་ལྡན་པར་གྱུར་ཅིག་ཁོ་རང་ཨེག་དམ་རང་རང་སོ་སོ་ལ་དེ་ནི་བྱམས་པ་སྒོམ། དེ་ནས་འོ་དེའི་མགུར་མ། དེ་ནས་ང་རང་གི་རྟིང་ལ་དེ་ནས་ང་རང་གི་ནེམ་ཉེ་ས་ཡར་དོ་སྟི་ནང་མི་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཉེ་ས་རྒྱ་ལ་ཡང་ཡག་པོ་ཡོང་ན་ས་ཞིག་སེམས་བ་ཨེག་དམ་སྐྱེ་བ་རྒྱ་ལ་ལས་སླ་མོ་བ་ཡོད་ཅེ། དེ་ནས་ནེམ་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཡར་དོ་སྟི་རྒྱ་ལ་དེ་ནས་ཁོ་རང་འུའི་དག་པོ་ནེམ་བདེ་མོ་དང་སྐྱིད་པོ་ཡོང་ན་ས་ཞིག་ཁོ་རང་ད་ནི་ཁ་ནས་འདོན་འདོན་པ་ཙམ་མན་དེ་བྱེད་ཁོ་རང་ཡིན་ན་ སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བདེ་བ་དང་བདེ་བའི་རྒྱུ་དང་ལྡན་པར་གྱུར་ཅིག་བསམ་བློ་ཅི་ཅང་མེད་ད་ཁོ་རང་སྐྱོར་བསྡད་ན། ཕན་ཐོགས་ན་རྒྱུ་མེད་ག་བསམ་བློ་ཡག་པོ་བཏང་ན། ཁོ་རང་འུའི་ཡང་བསམ་བློ་བཏང་དུ་བུད་སོང་ན་ནི་ཁོ་རང་འུའི་མ་ཏི་ལབ་དེ་ཁོ་རང་ཚོད་མེད་དེ་འགྲིབ། ད་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་དེ་དུར་གི་བ་ एक तरह རང་རང་སོ་སོ་གི་ཡ་ཏོ་གཅིག་ལ་ཡང་། ཁོ་ནེམ་སྐྱིད་པོ་ས་ན་ཁོ་བཟང་པོ་ས་ན་ཁོ་ནེམ་ཡག་པོ་ས་ན་ཞིན་ད་ཨ་པ་ཨ་མ་གཅིག་གི་དེ་ནི་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཕྲུ་གུ་རྒྱ་ལ་འུ་དུ་རུ་བ་བསམ་བློ་ཡོང་དུ་ཡོང་ཅེ་ན། དེ་མ་ནི་བ་ཡ་མི་ནང་པ་དེ་ག་བོ་འུ་དུ་རུ་བ་བསམ་བློ་ जागृत, एक तरह से उस तरह की भावना को जागृत करना, खासकर जो अपने अनुभव के द्वारा है ना, एक्सपीरियंस के द्वारा तो མི་ནང་པ་དེ་ག་བ་གོ་ཡ། འོ་དེ་བས་ལ་དེ་ནི་དང་ཤོས་ལ་རང་རང་སོ་སོ་ལ་གཅིག་སྒོམ། དེ་ནི་རང་རང་སོ་སོ་གི་ནེམ་ཉེ་ས་དགའ་ས་རྒྱ་ལ་གཅིག་སྒོམ། དེ་ནི་འོ་དེ་མགུར་ལ་དེ་ནི་ནེམ་རང་རང་སོ་སོ་དང་དེ་ནི་ད་ཡུལ་མི་ཁྱིམ་མཚེས་ཁྲོ་བ་རྒྱ་ལ་ है ना, རང་རང་སོ་སོ་གི་ཡུལ་མི་ཁྱིམ་མཚེས་དག་པོ་ཁོ་རང་བདེ་བ་དང་བདེ་བའི་རྒྱུ་དང་ལྡན་པར། བདེ་བའི་རྒྱུ་ཟེར་ན་ मतलब सुख एवं सुख के कारण। དེ་ནི་ཁོ་རང་ सुख एवं सुख के कारण कुछ भी हो सकता है, मतलब हर प्राणी के सुख अलग होते हैं। དངོས་ནི་ जैसे कि ངོ་ཁྲོ་བ་བསམ་བཏང་ན་ཡང་ཅིག་ཡང་འབྲས་དལ་ཟ་ན་ཞིམ་པོ་ཁྲོ་བ། མི་གཞན་མ་ལ་ཡང་མོག་མོག་ཟ་ན་ཞིམ་པོ་ཁྲོ་བ། མི་གཞན་མ་ལ་ནི་ཡང་ནེམ་ཐུག་པ་འཐུང་ན་ཞིམ་པོ་ཁྲོ་བ་ཞིག་སྐྱིད་པོ་ཁྲོ་བ་ཞིག་བདེ་མོ་ཁྲོ་བ་ཞིག་ཚོར་ར་ཡི། དེ་ནི་འོ་དེ་ सुख, मतलब सुख के कारण कुछ भी हो सकता है। དེ་ནི་གང་ལྟར་ཚུགས་ཡིན་ན་མ་ན་དེ་ནི་ एक तरह से हम अपने मन में लोगों के प्रति एक तरह की जो भावना, जो मैत्री की भावना है ना, मैत्री की भावना ཟེར་ན་བྱམས་པ། བྱམས་པ་ཟེར་ན་མི་ན་ཚོད་མི་དེ་ནི་བྱམས་པོ་དེ་ན་བྱམས་པོ་ཟེར་བྱམས་པོ་བྱེད་དགོས་ཤུ། ཨ་ནི་ཀྲུ་ཅོང་གི་ལ་བྱམས་པོ་བྱེད་དགོས་ཤུ་ཟེར་མི་དེ་ཤི་བ་གི་བྱམས་པོ་བེད་ཆོད་ཅིག་མི་ནང་ག་བ་རང་རང་སོ་སོ་ལ་བྱམས་པོ་མེད་དེ་གིན་ཙོགས་ཤིག་ཡོང་མེད་རབ་བྱེད་ཚུལ་དོད་དེ་རང་རང་སོ་སོ་གི་ནེམ་ལས་འཇུ་འཇུ་བེད་མ་བཅུག་དང་དེ་ལ་བི་ young generation ལ་མང་པོ་ཡོང་འདུག་ self hatred ཟེར་ཏེ། རང་རང་སོ་སོ་ལ་མ་དགའ་ན། རང་རང་སོ་སོ་ལ་ཁོང་ཁྲོ་ལངས། རང་རང་སོ་སོ་ལ་ནེམ་འུ་ཐུག་དེ་ནས་རླུང་ལངས་ཤིག་དེ་ནས་དོད་དོད་གྲི་གིས་རང་རང་སོ་སོ་ལག་པ་ལྟ་བུ་བརྙག་ན། བཅད་ན། ད་འུ་ཕྱི་རྒྱལ་ཡ་རང་འུ་ཅི་ལ་མི་རུང་ཡོང་ཡོང་ཅེ། ད་གུ་ལུ་གུ་ལུ་ཡི་བ་གི་འུ་ཅི་རོ་མི་ཡོང་མི་ཡོང་མེད་ག། དེ་ནི་ जैसे कि རང་རང་སོ་སོ་ལ་ནེམ་ཇལ་ལའོ་དང་རང་རང་སོ་སོ་ལ་ནེམ་སློབ་སྦྱོང་ཡག་པོ་དང་རང་རང་སོ་སོ་ལ་ཨེ་བི་ལི་ཊི་འཇུ་མེད་ན། དེ་ནི་ཁོ་རང་ནེམ་ཕི་ཏིན་ दुनिया ལ་བུ་སོང་བ་ཡིན་ན་ कंपटीशन कंपटीशन, हर कहीं कंपटीशन གོ། ཁོ་རང་གར་བུ་སོང་ན་ཀམ་པི་ཊི་ཤན་བཏང་དགོས་ཤོ། དེ་ནི་ཀམ་པི་ཊི་ཤན་བཟོ་མ་ཁྱུ་དུ་ཉམ་དུ། དེ་ནི་ང་ལ་ཅི་ཕི་ལ་མེད་ག་བ་སི་རང་རང་སོ་སོ་ལ་ནེམ་མ་དགའ་ན་རང་རང་སོ་སོ་ལ་ནེམ་འུ་ཐུག་ན། དེ་ནི་རང་རང་སོ་སོ་ལ་ནེམ་ཧྲོ་ལངས་ཞིག་ self hatred की भावना མི་ནང་པ་དེ་ जागृत བཟོས། དེ་ནི་རང་རང་སོ་སོ་ལ་ནེམ་བཅད་ན་གཏུབ་ན། དེ་ནི་ मतलब एक तरह से ད་སང་རང་ཤི་བརྒྱབ་ན་འུ་ཡིན་ཅི་དོ། ད་སང་ཨོ་ལེ་དམ་ན་ད་ཆུ་ལ་མཆོང་ན་ད་མེ་ལ་མཆོང་ན་རང་ཤི་བརྒྱབ་ན་ལྟ་བུ་ཡིན་ཅི་དེ་འུ་ self hatred ཁྲོ་བ་ཞིག་ཡིན་ཅི། རང་རང་སོ་སོ་ལ་མ་དགའ། ཁོ་ཆ་རྐྱེན་གྱིས་མ་ཚང་བ། དེ་ནི་རང་རང་སོ་སོ་གི་ pure nature དེ་དེ་ནི་ཁོ་རང་སངས་རྒྱས་ཡིན་པ་ཧ་མ་གོ་བ་བྱེད། འོ་དེ་བས་ལ་དེ་ནི་རང་རང་སོ་སོ་ལ་ནེམ་བྱམས་པ་སྒོམ་བྱེད་དེ། རང་རང་སོ་སོ་ལ་དགའ་བོ་སྒོམ་བྱེད་དེ་མི་ནང་པ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཅི་འདུག། དེ་ནི་ यदि आप अपने आप को प्यार करना, अपने आप को खुश रखना सीख लेंगे, དེ་ནི་དེ་བ་གི་མི་ཚེ་སྐྱིད་པོ་ཡོང་བ་ཡིན་ཅི། ད་སང་བ་གི་ག་ནི་མེད་དེ་ཡ་ཏོ་དགོས་གིན་ཙོགས་སེ་ཞིག་ལས་ཅི་པེ་ན། བ་ཟར་ལ་འགྲོ་ན་ཡ་ཏོ་ཞིག་མེད་ན་འགྲོ་མ་ཤེས་གིན་ཙོགས་སེ་ཞིག་ཡ་ཏོ་ཞིག་མེད་ན་ཅིག་ཅང་ཁོ་རང་སྟོབས་ཆ་ཟ་ན་ཡང་ཞིམ་པོ་མེད་གིན་ཙོགས་སེ་ཞིག་ཡ་ཏོ་ཞིག་མེད་ན་ད་ཟླ་བ་གཅིག་གཅིག་པོ་བསྡད་ན་ནི་སྨྱོན་པ་ཆ་ཉེན་ཁ་ཡོང་གིན་ཙོགས་སེ་ཞིག་ཡོང་མེད་རབ་ཆེ། འོ་དེ་ད་སང་བ་གི་ཊེ་ནིང་བཟོ་དགོས་ཤུ་ཡིན་ཅི་དེ། कब तक मतलब हम यार दोस्ती को साथ लेके जाएंगे སེན་ཅི་ है ना। དེ་ནས་ནང་མོ་ཤི་འགྲོ་སོང་ན་དེ་ནས་ནེམ་བ་གི་ཡ་ཏོ་ཁྱེར་ཉན་ས་དིང་སི་ནས་མེད་ག་ཡིན་ཅི། དེ་ཁོ་རང་ཡ་ཏོ་ཡག་ཤོས་དེ་ནེམ་ད་ understanding the Dharma ཆོས་ཀྱི་སྐོར་ལ་དེ་ནས་ཡག་པོ་ཤེས་སོང་བ་ཡིན་ན། དེ་ནས་གར་བསྡད་སོང་ན་སྐྱིད་པོ་གར་བསྡད་སོང་བ་ཡིན་ན་ཡང་སེམས་ལ་འཇིགས་སྐྲག་མེད་དངངས་སྐྲག་མེད། དེ་ནས་གར་བསྡད་སོང་བ་ཡིན་ན་དེ་ནས་ཁོ་རང་སེམས་པ་སྐྱིད་པོ་ཡང་མོ་ཆགས་སུ་ཡོང་ང་ཡིན་ཅི། དེ་ད་སང་བ་གི་ལ་འཚེར་ན་མ་དགའ་ན་ཡ་ཏོ་མེད་ན་ཅིག་ཅང་བེ་ཉིང་མ་ཡོང་ན། དེ་ནས་ཡ་ཏོ་ཅིག་ཅང་མེད་ན་ད་མོ་བལ་དགོས་ཤུ་དང་དེ་རེ་ད། དེ་ནས་མོ་བལ་མེད་ན་དེ་ནས་ཡང་ད་སྔ་མ་ཡིན་ན་འོ་པི་ཏི་མི་ཅིག་འགྲིག་འགྲོ་མོ་བལ། དང་དེ་རེ་ཡང་མོ་བལ་མེད་མོ་བལ་ཡོད་ན་ད་ཡང་ཨིན་ཊར་ནེཊ་དགོས་ཤུ། ད་བ་དག་པོ་གཅིག་པ་ཡིན་ནོ་ཨིན་ཊར་ནེཊ་མེད་ན་ཡང་ཉུ་སེ་གཉིས་མ་ཐུག་ན། ལ་སོགས་པ་ལ་སོགས་པ་མང་པོ་ཞིག་ཡོང་མེད་རབ་བྱས་ན། དེ་ནས་འུ་དག་པོ་དེ་ནས་ཡིན་ཅི་དེ་ད་ཅི་ཟེར་དགོས་ཤུ་བ་ད་ एक तरह से ད་ बुरी आदत, लत लगना སེམས་འདུ་བྱས་ན་ बुरी आदत ཁྲོ་བ་ཨེ་ཌིག་ཤན་ཁྲོ་བ་ཞིག་ཡིན་ཅི་དུ། ཨེ་ཌིག་ཤན་ཁྲོ་བ་ཞིག་དེ་ནས་རང་རང་སོ་སོ་ལ་དེ་ནས་གཙོ་ཡིན་ན་མ་ན་དེ་ནས་དགའ་བ་སྒོམ་ན་བྱམས་པ་སྒོམ་ན་དེ་མི་ནང་པ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཅི། དེ་ནས་དང་ཤོས་ལ་རང་རང་སོ་སོ་ལ་བྱམས་པ་སྒོམ། དེ་ནས་རང་རང་སོ་སོ་ལ་བྱམས་པ་སྒོམ་བརྩེ་བ་ཡོད་ན་དེ་ནས་ we can share. དེ་ནས་བ་གི་ཤེར་བཟོ་ན་བ་མི་མཉམ་པོ། དེ་ནས་རང་རང་སོ་སོ་ལ་བྱམས་པ་ཡོད་ན་དེ་ནས་མི་ལ་སྟེར་ན་བ། རང་རང་སོ་སོ་ལ་བརྩེ་བ་ཡོད་ན་མི་ལ་སྟེར་ན་བ་མི་མཉམ་པོ་ཤེར་བཟོ་ན་བ། རང་རང་སོ་སོ་ལ་བྱམས་པ་ཅི་ཅང་མེད་མ་དགའ་མཁན། རང་རང་སོ་སོ་ལ་ནེམ་འུ་ཐུག་དེ་མཁན་ཧྲོ་ལངས་དེ་མཁན་ཡོད་ན་དེ་ནས་མི་ལ་ཙུགས་ཤེར་བཟོ་ན་ཤེར་བཟོ་ན་གི་ཅ་ལག་ཁོ་རང་བ་རྒྱ་ལ་མེད་ག་ཡི། འོ་དེ་བས་ལ་དེ་ནས་རང་རང་སོ་སོ་ལ་དེ་ནས་དང་ཤོས་ལ་བྱམས་པ་ཉུ་སེ་སྒོམ། དེ་ནས་རང་རང་སོ་སོ་གི་ནེམ་ यार दोस्ती གི་ལ་དེ་ནས་གུ་ལུ་གུ་ལུ་ཡུལ་མི་ཁྱིམ་མཚེས་གི་ལ་དེ་ནས་གུ་ལུ་གུ་ལུ་དེ་ནས་རང་རང་སོ་སོ་གི་ནེམ་མ་དགའ་ས་ दुश्मन ཁྲོ་བ་གི་ལ་སྒོམ། དེ་ནས་གུ་ལུ་གུ་ལུ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་ནེམ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བདེ་བ་དང་བདེ་བའི་རྒྱུ་དང་ལྡན་པར་གྱུར་ཅིག་ཟེར་ཏེ། དེ་ནས་ཁོ་རང་ཨ་སི་ལི་ཁོ་རང་མི་ནིང་ཕུ་ལི་མ་ཏི་ལབ་དོན་དང་ལྡན་པའི་ཐོག་ནས་དེ་ནས་བ་རྒྱ་སྐྱབས་འགྲོ་སྐྱོར་ཙམ་དུ་མ་ཟད་པའི་འོ་དེ་གང་ན་ཉུ་ཟེ་ཞིག་ནེམ་སྒོམ་གྱིབ་ཅིག་ནེམ་ 5-10 མི་ནཊ་ཙམ་བསྡད་ཁྱུ་ན་ཡག་པོ་བ། དེ་ནས་གུ་ལུ་གུ་ལུ་ཅིག་བ་གི་སེམས་པ་དེ་ धीरे धीरे हम जागृत हो जाएंगे, है ना। སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བདེ་བ་དང་བདེ་བའི་རྒྱུ་དང་ལྡན་པར་གྱུར་ཅིག་ཟེར་ནས། དེ་ནས་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སྡུག་བསྔལ་དང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱུ་དང་བྲལ་བར་གྱུར་ཅིག་ཟེར་ཏེ་དེ་ནས་ཁོ་རང་སྙིང་རྗེ་ཡིན་ནོ་ད། ད་སྙིང་རྗེ་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནས་ཁོ་རང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་ खासकर महायान बौद्ध धर्म གི་ཅི་ཟེར་དགོས་ཤེས་པ་ད་ मेन महायान बौद्ध धर्म བ་རྒྱ་ཨ་ནི་ཁོ་རང་བོད་བརྒྱུད་ནང་བསྟན་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་ཆོས་ཀྱི་དཔེ་ཆ་ག་ཟུག་གྲུབ་པ་ཞིག་སིལ་དུ་སྤུ་སོང་ན་ཡང་འོ་དེ་ནང་ལ་སྙིང་རྗེ་མེད་ད་མེད་ག། སྙིང་རྗེ་དང་ཤེས་རབ། ཐབས་དང་ཤེས་རབ་ཟེར་མི་འདུག་ཤིག་སྙིང་རྗེ་དང་ཨ་ནི་ཤེས་རབ་ཉོ་སྐོར་ལ་རྐྱང་རྐྱང་ཁོ་རང་གསུངས་པ་ཡིན་ཅི་འདུག་ཡིན་ཅི་དེ། ད་འུའི་སྙིང་རྗེ་ཟེར་མཁན་དེ་ཡང་དེ་ནི་ཅིག་བ་རྒྱ་ཅིག་ང་རང་གི་བདག་འཛིན་ཨི་གོ་མཉམ་པོ་འདྲེས་དེ་གི་སྙིང་རྗེ་དིང་སི་ནི་ཡིན་ཅི་མི་འདུག་ད་ཨི་གོ་མཉམ་པོ་འདྲེས་དེ་གི་སྙིང་རྗེ་དེ་ཡོད་ག་མདང་དེ་ར་ཡིན་ན་ཅིག་མདང་དེ་ར་ཅིག་དེ་ནི། རང་རང་སོ་སོ་གི་ཨ་ནི་ཕྲུ་བུ་མོ་གི་ལ་ད་སྙིང་རྗེ་ཡོད་ག་སྡུག་བསྔལ་འདྲ་རུ་ཡོད་སོང་བ་ཡིན་ན་ཁོ་རང་དེ་ནི་འུའི་སྡུག་བསྔལ་ལས་ཐར་ན་ཕི་ལ་བ་རྒྱ་དེ་ནི་ कुछ भी हद तक जा सकते हैं, मतलब हमारे རང་རང་སོ་སོ་གི་ཨ་ནི་ཁོ་རང་མདང་དེ་ནི་ཡོག་རྒྱུ་རེ་ཡིན་ན་པེཊ་ཟེར་མི་ནི་ཁྱི་ཡོད་མི་ནི་མི་དག་པོ་ཁྱི་རེ་ཁྱེར། དེ་ནི་མི་ལ་མ་དགའ་བ་ཆགས། ཁྱི་ལ་དེ་ནི་ནེམ་ཚོད་མེད་དེ་ཡག་པོ་ཆགས། དགའ་བོ་བྱས། དེ་ནི་ནེམ་ཁྱི་ན་ཚ་བྱུང་སོང་བ་ཡིན་ན་དེ་ནི་ཁོ་རང་འོ་དེ་ཕི་ལ་དེ་ कुछ भी हद तक जा सकते। དེ་ནི་ཁོའི་ཁྱི་བདེ་མོ་མི་འདུག་ཅི་དང་བྱས་སོང་བ་ཡིན་ན་ཨེག་དམ་ཧྲོ་ལངས་མི་ལ་ཧྲོ་ལངས་དེ་ནི་དོག་ཤུ་ཡི་སེ་ན་གྲུབ་པ། ཕྱི་རྒྱལ་གྱི་ལ་མི་ལ་ཡོང་མི་འདུག་ཟེར་ན་འོ་དེ་ཡོད་རུ། མི་ལ་མ་དགའ་བ་ཆགས་ཁྱི་ལ་ཁྱི་དེ་ཅི་བུ་ལ་བདག་པོ་རྒྱབ་མཁན་ཅིག་འདུག་པ་ཟེར་ན་དེ་ནི་གཅིག་པོ་དེ་ནི་ཚེར་སྣང་ངོ་ཅིག་འདུག་ལོན་ལི་ནེས་དེ་ཁོ་རང་ दूर བཟོ་ན་ཕི་ལ། དེ་ནི་མི་མཉམ་པོ་བསྡད་སོང་ཡིན་ན་དེ་ནི་རྙོག་དྲ་མང་པོ་བཤད་ག་ཡི། འུའི་ལས་བྱེད། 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 དེ་ནི་མི་གི་མི་རང་པོ་དེ་ཇན་ཇར་བཟོ་ར་ལས་མང་པོ་ཀ་ཏ་ར་ཅི་ཅི་དྲག་སོང་། དེ་ནི་ཁྱི་བོར་ད་ནི་ཁོ་རང་སེམས་ཅན་གྱི་མཉམ་པོ་ཡོག་གན་ཅོག་སེ་ཚེར་སྣང་མེད་ད། ད་ཁྱི་གི་རང་རང་སོ་སོ་ལ་ལས་ཀ་ག་མ་ཕར་ཕར་ལས་ཅི་ཀ་ཀ་ཡོད་ག་ད། ཕར་ཤོག་སེ་འགྲོ་ཡོང་ཤོག་སེ་ཡོང་བ། དེ་ནས་འོ་དེ་ཕི་ལ་དེ་ནས་སྡུག་བསྔལ་དང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱུ་དང་བྲལ་བར་གྱུར་ཅིག་ཟེར་ཟེར་ན་དེ་ནས་ད་བྱུང་ན་ནི་རབ་བྱུང་ན་དེ་ནས་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཉེ་རིང་ཆགས་སྡང་མེད་པ་བྱས་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་པ་ཤེས་ཤིང་། མ་ཏི་ལབ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ལ་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཕིལ་བཟོས་ཤིང་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཨེགས་པི་རི་ཡན་སི་བཟོས་ཤིང་དེ་ནས་འུའི་སྡུག་བསྔལ་ལ་རང་རང་སོ་སོ་ནས་ན་ཟེར་ན་ཚ་ཟེར་ན་དགའ་བོ་སྡུག་པོ་ཙམ་དྲག་པ་ཡིན་ན་དེ་ནས། ད་དང་ཤོས་ལ་རང་རང་སོ་སོ་ལ་སྒོམ་ན་འགྲིག་ག་ད་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་གནས་སྐབས་ཀྱི་བོར་བཏང་ན་འགྲིག་ག་ད་ཧེ་ན། རང་རང་སོ་སོ་ནས་སྡུག་བསྔལ་དང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱུ་དང་བྲལ་བར་གྱུར་ཅིག་དེ་ནས་གུ་ལུ་གུ་ལུ་ཨེགས་ཊེན་ཌི་བཟོས་ཤིང་ འོ་དེ་ཕི་ལིང་དང་འོ་དེ་ཨི་མོ་ཤན་དེ་ཉུ་ཟེ་ཨེགས་ཊེན་ཌི་བཟོས་ཤིང་དེ་ནས་ནེམ་ཡུལ་མི་ཁྱིམ་མཚེས་དེ་ནས་གུ་ལུ་གུ་ལུ་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཨ་ནི་མ་དགའ་ས་རྒྱ་དེ་ནས་གུ་ལུ་གུ་ལུ་བྱས་ཤིང་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ནེམ་འུའི་སྡུག་བསྔལ་དག་པོ་ནས་བྲལ་ན་ཅི་མ་རུང་སྙམ་པའི་བསམ་བློ་ཅིག་འཁྱེར་ཞིང་དེ་ནས་འུའི་སྡུག་བསྔལ་དང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱུ་དང་བྲལ་བར་གྱུར་ཅིག་ཟེར་ནས་དེ་ནས་ཁ་ནས་སྐྱོར། སེམས་ནས་བསམ་བློ་བཏང་བ་ཙམ་དུ་མ་ཟད་ད་དེ་ནས་ཁོ་རང་སེམས་ནས་ཁོ་རང་འུ་ཐུག་གྲུབ་པ་གི་ཕི་ལིང་གྲུབ་པ་ཞིག་ཨི་མོ་ཤན་གྲུབ་པ་ཞིག अनुभव, एक तरह से अनुभव को जागृत करना, है ना। དེ་ནས་འུ་ཐུག་གྲུབ་པ་གི་ अनुभव ཞིག་ཡོད་སོང་བ་ཡིན་ན་དེ་ནས་གཙུག་ཡིན་ནི་མ་ན་བ་གི་ལ་དེ་ནས་ཅིག་མི་རང་པོ་དེ་ཕན་ཐོགས་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཡོང་བ་ཡིན་འདུག་ད་གཙུག་ཡིན་ནི་མ་ན་དེ་ནས་ མི་གྲོགས་པོ་ཞིག་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཡ་དོ་ཞིག་ན་སོང་བ་ཡིན་ན་ཡང་འོ་དེ་ནས་ཀེར་བཟོ་ན་ཡ་དོ་ནད་པ་གྱི་ལ་མི་རང་པོ་དེ་ཀེར་བཟོ་ན་ཡ་དོ་གྱི་ལ་དེ་ནས་ཐུག་ཏུ་འགྲོ་ན་ཡ་དོ་གྱི་ལ་ཡག་པོ་བེད་ན་དེ་མ་གཏོགས་བ་གྱ་ཅིག་ཡ་དོ་ཉུ་ཟེ་ན་སོང་བ་ཡིན་ན་ཅི་དྲག་པོ་འོ་དེ་ན་ན་ཉུ་ཟེ་ཞིག་ན་ལ་འུ་ཐུག་ཙེ་ར་ཅི་ཅི་གང་ཅི་བ་གྱ་མི་རང་པོ་དེ་བྱས་རང་ཡ་མ་ཏི་ལབ་སྡུག་བསྔལ་ཡིན་གྱི། སྡུག་ཏུ་སྡུག་གི་མ་ཏི་ལབ་ནེམ་ལག་པ་ཅིག་ཉུ་ཟེ་ཅེ་སོང་ན་ཅིག་ཚན་དེ་དང་གའོ་ཡང་མེད་ར་བྱེད་ན། དེ་ནི་རང་རང་སོ་སོ་ལ་གང་ལ་མ་ཡོང་རུ་པུ་ཅག་བ་གྱ་ཇུ་ཇུ་ཧ་གོ་མ་དེ་ནི་རང་རང་སོ་སོ་གང་ལ་ཡོང་སོང་བ་ཡིན་ན་དེ་ནི་ནེམ་ཅུ་ཀུན་གྱི་མི་ནི་མ་ཅེ་སོང་བ་ཡིན་ན་དེ་ནི་ནེམ་ཚ་ན་སྡུག་ན་གའོ་མི་ན་ཡོང་མེད་ར་བྱེད་ན། དེ་ནི་སྙིང་རྗེ་ཡག་པོ་ཌེ་བི་ལོབ་སྙིང་རྗེ་ཡག་པོ་སྒོམ་ཁྱུ་སོང་བ་ཡིན་ན། དེ་ནི་ एक तरह से हम लोगों के दुख को ཅི་ཟེར་དགོས་ཤེས་པ་དེ་ནི་ लोगों का दुख མི་གཞན་མ་གི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ལ་བ་རྒྱ་གི་ཉུ་ཟེ་ཞིག सीखना, जब कोई दूसरे लोग दुख में होते हैं तो हम उसकी परवाह करते हैं, तो हम उसको केयर करते हैं, है ना। འུའི་དག་པོ་སྙིང་རྗེ་ के कारण जागृत होते हैं ना। तो འོ་དེ་ཕི་ལ་དེ་ནས་འུའི་སྙིང་རྗེ་སྒོམ་ཅེ་དེ་མི་རང་པོ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ག है ना। དེ་ནས་འོ་དེ་རྒྱབ་ལ་ སྡུག་བསྔལ་མེད་པའི་བདེ་བ་དང་མི་འབྲལ་བར་གྱུར་ཅིག་ད་ཡིན་ཅི་འུའི་ཨི་མོ་ཤན་དག་པོ་ཁོ་རང་འདྲ་བོ་འདྲ་བོ་ཡིན་ནོ། चाहे आप मैत्री की भावना बोलो, करुणा की भावना, मुदिता की भावना और उपेक्षा की भावना। मतलब གཅིག་སྒོམ་ན་འགྲིག་ག་ད། अगर आपके मन में एक भावना की जागृत हो जाए तो इतना ही काफ़ी है, मतलब अपने जीवन को एक व्यर्थ जीवन बनाने के लिए ना। तो खासकर དེ་ནས་ धर्म के अनुसार एक मतलब ཅི་ཟེར་དགོས་ཤེས་ད་ मीनिंगफुल जीवन बनाने के लिए ཧ་ཅང་གྲངས་ཀ་གལ་ཆེན་པོ་མ་ཡིན། ཚད་མེད་བཞི་བཞི་ཀ་བཞི་པོ་སྒོམ་དགོས་ར་ཡ་སི་ཁོ་རང་གྲངས་ཀ་ quantity is not that much important. གྲངས་ཀ་དེ་འོ་དམ་གལ་ཆེན་པོ་མ་ཡིན། གཅིག་གཅིག་པོ་ཁོ་རང་ཡག་པོ་སྒོམ་ཁྱུ་སོང་བ་ཡིན་ན། དེ་ནས་ཁོ་རང་བྱམས་པ་དང་ཨ་ནི་སྙིང་རྗེ་ཚད་མེད་བྱམས་པ་ཚད་མེད་དགའ་བ་ཚད་མེད་བཏང་སྙོམས་ཚད་མེད་བཞི་པོ་གཅིག་པ་གཅིག་པ་གྲུབ་པ་ཡིན་གྱི་འདུག་ཡིན་གྱི། དེ་ནས་ཁོ་རང་བ་རྒྱ་དེ་ནས་ཁོ་རང་གཙོ་ཡིན་ནི་མ་ན་དེ་ནས་རང་རང་སོ་སོ་གི་མི་ཚེ་ནང་ལོགས་ལ་ཨ་ནི་གཅིག་གཙོ་ཡིན་ནི་མ་ན་དེ་ནས་གང་གང་ཁྱུ་ཁྱུ་ཞིག་སྒོམ་ན་གི་ཀོ་ཤིས་བཟོ་བྱས་ཏེ་བཟོ་ཁྱུ་སོང་བ་ནི་ཡག་པོ་ཡོད་ཀྱི་འདུག་ཡིན་ན། དེ་ནས་འུ་ཅེ། དེ་ནི་ཉེ་རིང་ཆགས་སྡང་དང་བྲལ་བའི་བཏང་སྙོམས་ལ་གནས་པར་གྱུར་ཅིག་ཟེར་ཏེ། དེ་ཡང་གཅིག་པ་གྲོགས་པ་ཡིན་ནོ། བཏང་སྙོམས་ད་ཁོ་རང་ हम सब मतलब ཉེ་རིང་ཆགས་སྡང་ राग और द्वेष के जाल में फंसा हुआ है एक तरह से। तो हम राग की दृष्टि से हम देखते हैं, उसको हम रियलिटी मानते हैं ना। དེ་ནས་ཁོ་རང་ द्वेष རང་ཕྱོགས་ལ་སྡང་གཞན་ཕྱོགས་ལ་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཕྱོགས་ལ་དགའ་གཞན་ཕྱོགས་ལ་སྡང་ནས། ད་འོ་དེ་དང་ཤོས་ལ་འུའི་སྐྱོན་ཡིན་གྱི་ཤེས་དགོས་ཤེས་འདུག་ཡིན་གྱི། ཆགས་སྡང་དེ། དེ་ནི་ཆགས་སྡང་དེ་སྐྱོན་ཡིན་པ་ཤེས་མ་སོང་ན་དེ་ནི་ཆོས་ཡག་པོ་ཆགས་ཁྱུག་ཡིན་གྱི་མི་འདུག་དེ་ནི་མི་ཚེ་གང་ཚང་དེ་ནི་རང་ཕྱོགས་དེ་ཚོ་ལ་ཡག་པོ་རྐྱང་རྐྱང་སྒྲུབ། གཞན་ཕྱོགས་ལ་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཐོག་ཁར་རྐྱང་བེད་ན་ལ་མི་ཚེ་འོང་དུས་སུ་བུ་འདྲེན་གྱི་འདུག་དེ་ནི་ཉེ་རིང་ཆགས་སྡང་དང་བྲལ་བའི་བཏང་སྙོམས་ལ་ཟེར་ཏེ། मतलब रियलिटी एक रियलिटी है जो राग और द्वेष की भावना से मतलब दूर है ना। नॉर्मली དེ་ནི་བ་ཅི་སྤྱི་པའི་སྐབས་སུ་ན་དེ་ནས་རང་རང་སོ་སོ་གི་གང་མཐོང་ངན་དེ་ཁོ་རང་ असलियत རི་ཡ་ལི་ཊི་ཡིན་བསམ་པའི་བསམ་བློ་ཞིག་དེ་ནས་ཁོ་རང་ཨི་གོ་གི་དབང་གིས་ཡིན་ཡོང་ཡིན་རྒྱུ་དེ་འོ་དེ། དེ་ནས་ཁོ་རང་ཝི་སི་ཌམ་ ज्ञान प्रज्ञा को जागृत करेंगे प्रज्ञा ལ་བ་ཅི་ཤེས་རབ་ལ་ཡག་པོ་ཌེ་ཝེ་ལོབ་བཟོ་ཁྱུ་སོང་བ་ཡིན་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་ཡང་སྐྱོན་ཡིན་པ་ཤེས་ཤིག་དེ་ནས་འོ་ཉེ་རིང་ཆགས་སྡང་གི་བྷ་ཝ་ན་སྒང་ལ་སྒོམ་རྒྱབ་ཅིག་དེ་ཁྱུ་ན་ཡོང་བ་ཡིན་རྒྱུ་དེ་ན། འོ་དུ་ཟེར་ནས་དེ་ནས་འོ། ད་ཚད་མེད་བཞིའི་སྐོར་ལ་ད་ཤི་དང་བཤད་དུ་བུ་སོང་ན་དེ་ཁོ་རང་ཟིན་ན་ཡོ་ག་ཡིན་གྱི་མི་འདུག་ཙམ་འདྲ་པོ་བཏང་ན་ཁོ་རང་ཚད་མེད་བཞི་ཁོ་རང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་དེ་ནས་ཁོ་རང་རྒྱལ་གྲུབ་པ་ཞིག་ཚད་མེད་བཞི་དང་སྙིང་རྗེ་ལྟ་བུ་ཡིན་ན། དེ་ནས་ད་དེ་རིང་ཡིན་བསམ་པ་ཞིག་བྱས་ད་སྐྱབས་འགྲོ་སྐོར་དང་ཚད་མེད་བཞིའི་སྐོར་ལ་ཡིན་ན། དེ་ནས་ཉག་གི་ལ་དྲི་བ་དྲིས་ལན་འདྲ་རེ་ཡོད་ན།